诚孝信敏恭宽毅皇帝，庙号曰穆宗。戊子，懿旨封皇后为嘉顺皇后，皇贵妃为敦宜皇贵妃。谕中外臣工，于用人行政，据实直陈。饬臣民去奢崇实。敕各督抚求民疾苦，慎选牧令，考核属吏，并修明武备。壬辰，颁遗诏于朝鲜。甲午，禁内务府官结纳太监。乙未，内务府大臣贵宝、文锡褫职。丙申，谕左宗棠督剿河州叛回。丁酉，祫祭太庙。是月，免浙江被灾盐场灶课。光绪元年乙亥春正月己亥朔，免朝贺。命吏部尚书英桂、兵部尚书沈桂芬并协办大学士。戊申，予明故藩朱成功建祠台湾，追谥忠节。庚戌，敕沈葆桢勘办琅軿筑城建邑，筹开山抚番事宜。辛亥，祈谷于上帝。清江设厂，收养徐、海被水饥民。内阁侍读学士广安疏请廷臣会议大行继嗣颁铁券，斥之。丙辰，越南匪党窜滇边，巡抚岑毓英剿平之。戊午，上御太和殿，即皇帝位，颁赦诏，开恩科。辛酉，申谕督抚进贤惩贪，除夤缘奔竞。2月丁丑，谕刑部清厘积案。戊寅，祭大社、大稷，豫亲王本格摄行。由是大祀皆遣代，至12年冬至圜丘祀天始亲诣。壬午，英繙译官马嘉礼被戕于云南。刘锦棠等复河州。甲申，台湾生番乱，提督唐定奎剿之。丙戌，赐琉球国王缎匹文绮及贡使缎匹。戊子，嘉顺皇后崩。3月戊戌朔，日有食之。己亥，上大行皇帝尊谥庙号。壬子，山东贾庄河工合龙。丙辰，越南匪党苏亚邓等伏诛。乙丑，召景廉回京，授左宗棠钦差大臣，督办新疆军务，以金顺为乌鲁木齐都统副之。是月，普免各省欠粮，免江西、山西同治6年以前逋赋。夏4月丁卯朔，享太庙。庚午，命穆图善调所部马队来京，隶神机营，驻南苑。己卯，唐定奎克台湾南路番社。壬辰，以PG636沈葆桢为两江总督兼通商大臣，督南洋海防，李鸿章督北洋海防。5月戊戌，兴直隶水利，防军垦咸水沽稻田。庚子，大考翰、詹，擢吴宝恕、瞿鸿禨、钮玉庚、孙诒经一等，余升黜有差。甲辰，停浙江贡绿玉簪镯，并停各织造传制诸品。刘岳昭督攻越南，复同文土州等城。戊申，上嘉顺皇后尊谥曰孝哲嘉顺淑慎贤明宪天彰圣毅皇后。辛亥，工部神库火。壬子，刑部科房火。命李瀚章往云南查马嘉理案，薛焕继往会按之。乙卯，夏至，祭地于方泽。6月戊辰，吉林将军奕榕褫职遣戍。庚午，奉天匪据大东沟作乱，崇实讨平之。停甘肃例贡。甲午，免直隶同治10年以前民欠旗租并补征税。懿旨命醇亲王与御前大臣举各署谙绿营、勇营纪律及侍卫可任统兵者。壬午，以穆宗帝后梓宫奉移山陵，预戒有司毋备御道，旋禁苛扰。秋7月戊戌，免直隶同治6年以前逋赋并税粮。庚子，永定河决。谕各省详理京控诸狱。贷太原等县仓谷济民食。癸卯，赏刘典三品京堂，帮办陕甘军务。免湖北米谷厘金。甲辰，秘鲁换约成。谕总署会筹保护华工。丙午，慈安皇太后圣寿节，停筵宴。壬戌，命李鸿章、丁日昌与英使威妥玛就商马嘉理案。候补侍郎郭嵩焘、候补道许钤身充出使英国大臣。8月戊寅，免陕西被兵额赋。庚辰，免长芦、两淮盐政应进物品。庚寅，命丁日昌督福建船政。9月丁酉，谕穆图善整饬吉林吏治、旗营。甲辰，申定外人游历内地条约。吴棠督剿叙永窜匪。辛亥，免梓宫经过大兴等州县额赋十之五，遵化十之七，赏平毁麦田籽种银，并免蠲剩钱粮及旗租。甲寅，奉安梓宫于隆福寺。乙卯，上谒诸陵。阅普祥峪、普陀峪工程。丙辰，阅惠陵工程。丁巳，奉两宫皇 PG 637 太后还宫。庚申，至自隆福寺。辛酉，谕王凯泰区处台湾生番。癸亥，刘长佑剿败越南匪，匪首黄崇英、周建新伏诛。冬10月甲子朔，享太庙。癸酉，慈禧皇太后圣寿，停筵宴。甲戌，允丁宝桢请，于烟台、威海卫、登州府筑炮台，设机器局。己卯，弛浙江南田岛禁，听民耕作。庚辰，赏京师贫民棉衣银，每岁皆如之。叙永匪李增源等为乱，提督李有恒剿平之。癸未，赏八旗各营一月钱粮，岁以为常。湖南新化、衡、永匪乱，总兵谢晋钧、提督赵联升剿平之。丁亥，委散秩大臣吉和、内阁学士乌拉喜崇阿使朝鲜，封李熙子拓为世子。11月戊戌，岑毓英克镇雄大寨，匪首鞠占能伏诛。刘岳昭以玩泄褫职。丁未，予郎中陈兰彬以京堂候补，充出使美、日、秘大臣。乙卯，奉天大通沟匪平。戊午，冬至，祀天于圜丘。己未，免朝贺。庚申，祔穆宗帝后神牌于奉先殿。12月丙寅，奉安神御于寿皇殿。丁卯，除盛京养息牧碱地额赋。甲戌，懿旨：皇帝典学，内阁学士翁同龢、侍郎夏同善授读于毓庆宫，御前大臣教习国语、满蒙语言文字及骑射。大学士文祥请解机务，慰留之。戊寅，免浙江被灾新旧赋课。甲申，祈雪坛庙。辛卯，祫祭太庙。是岁，朝鲜、琉球、缅甸入贡。2年丙子春正月癸巳朔，免朝贺。戊戌，谕各省宣讲圣谕广训。癸卯，免仁和等场未垦灶荡课粮。癸丑，黔匪陷下江，寻复之。丙辰，祈雨。自是频祈雨。辛酉，四川蛮匪平。2月乙丑，诏自本年孟夏始，未亲政以前，太庙时享及祫祭大祀，俱前一日亲诣行礼。己卯，免海沙、芦沥等场灶额课。壬午，邓川匪首罗洪昌、项和伏诛。免浙江逋赋。庚寅，阳万土州判岑润青作乱，严树森剿平之。壬辰，东乡匪聚众抗官。3月丙申，以旱故，诏清庶狱。己亥，予吴赞诚三品京堂，PG 638，督办福建船政。甲寅，已革都司陈国瑞遣戍黑龙江。丙午，免陕西66州县逋赋。丁未，诏以慈安皇太后四旬万寿，停本年秋决。贵州四脚牛贼巢及六峒匪平。戊申，以雨泽愆期，谕内外臣工直言阙失。夏4月乙亥，停陕西进方物。免淮、扬等属同治6年以前逋赋。壬午，上始御毓庆宫读书。丙戌，赐曹鸿勋等324人进士及第出身有差。戊子，苏热达热毕噶尔玛萨哈进哀表，颁敕答之，并赐缎匹。5月乙未，文祥卒。乙巳，以近畿亢旱，直隶、山东暨河南、河北等府小民艰食，谕长官抚恤，并捕蝗蝻。丙辰，御史潘敦俨请更上孝哲皇后谥号，予严议，寻褫职。闰5月辛酉朔，赈近畿旱灾。庚午，赈福建水灾。辛未，以旱敕修省。壬申，孝陵大碑楼灾。自春正月不雨，至于是日雨。甲申，阶州斋匪平。乙酉，谕刘坤一防海练兵，亟图整顿。6月庚寅朔，谕文坤等严惩传习邪术。壬辰，腾越练军踞城作乱，并陷顺宁、云州。丁酉，以李鸿章为全权大臣，赴烟台与英使威妥玛议结马嘉理案。庚子，安徽蝗。戊申，开云南实官捐例。辛亥，以江、皖、鲁、豫匪扰，谕沈葆桢等分兵搜剿，解散胁从。丁巳，总兵孔才进攻玛纳斯，斩匪首马得明等。是月，赈南丰、南昌、福建水灾。是夏，免淮、扬等属逋赋，盛京同治6年以前逋赋，长芦各场同治10年以前灶课，直隶同治10年以来逋赋。秋7月辛酉，上两宫皇太后徽号。辛未，复淮盐楚岸引地。甲戌，东乡匪首袁廷蛟伏诛。辛巳，刘长佑、潘鼎新复腾越各城，匪首苏开先伏诛。戊子，马嘉理案议结，免案内官所坐罪。8月辛卯，刘锦棠、金顺击败回酋白彦虎，复乌鲁木齐、迪化城，寻复昌吉、呼图壁、景化各城。辛丑，许钤身改出使 PG639 日本大臣。丁未，赈浙江水灾。辛亥，赈江西水灾。孔才等复玛纳斯北城。9月戊午朔，予上元、江宁两县一门殉难35家195人旌恤建坊。壬戌，顺天增设粥厂。己巳，定出使各国章程。以四川州县民、教讼阋，谕魁玉等持平讯断。壬申，谕文煜等严缉福建、江西、安徽等省邪教匪党。冬10月丙午，赈皖北旱灾。命景廉、李鸿藻在总理各国事务衙门行走。甲寅，召荣全来京，以金顺为伊犁将军。丁巳，赈口北、山东、安徽、江北饥。11月丁卯，金顺、锡纶克玛纳斯南城，匪首何禄、马有才伏诛。壬午，以新疆北路平，发帑汰遣金顺军。甲申，截漕1万石，并提仓谷济苏、常留养灾民。12月戊子，命侍讲何如璋充出使日本大臣。甲辰，命督抚严查州县毋匿灾，各省民、教案持平审理。戊申，赈江北淮、海灾。己酉，回匪窜扰科布多，参赞大臣保英派兵迟缓，切责之。乙卯，免杭、嘉、松各场未垦地灶课。3年丁丑春正月丁巳朔，免朝贺。戊午，命以左都御史景廉为军机大臣。庚申，命前藏济咙呼图克图于达赖未出世以前掌商上事务，给“达善”名号。癸亥，以英桂为体仁阁大学士，载龄以吏部尚书协办大学士。丙寅，免洪泽湖滩欠租。2月戊子，穆坪夷匪伏诛。己丑，申谕各省垦荒田，禁械斗，慎举劾，整营规。赈直隶、山东、山西、河南、安徽、江西、福建还籍饥民。巳亥，免湖北逋赋。庚子，懿旨：“梓宫在殡，皇帝冲龄，除朝贺大典外，其颁庆赏宴外宾典礼暂缓举行。”辛丑，复淮盐引地。壬寅，刑部平反浙江民人葛品连狱，巡抚杨昌濬、侍郎胡瑞澜褫职，知府以下论罪有差。申谕各省理刑，期情真罪当，毋轻率。PG640。3月丁巳朔，上释服。以山陵未安，仍禁官中宴会演剧。辛未，免华阴被水粮课3年。癸酉，以刘锡鸿充出使德国大臣。赈沭阳灾民。辛巳，除台湾府属杂饷，赈内山饥番。夏4月辛卯，常雩，祀天于圜丘。甲午，马边倮夷结野番、黑夷出扰，魁玉等剿之。乙未，免临县被水逋赋。戊戌，刘锦棠等克七克腾木、辟展，复吐鲁番满、汉两城。寻攻克达坂及托克逊贼垒，安集延酋帕夏自杀。己亥，总兵张其光攻台湾率芒番社，克之。庚子，贷义州旗户籽种银。辛丑，赈贵阳地震灾。壬寅，昭通、广南匪作乱，官军讨平之。癸卯，以灾区缓征，吏胥舞弊，谕各省整顿。旌安贫乐道高邮增生韦弼谐。甲辰，越南遣使进方物，赉其国王缎匹。庚戌，赐王仁堪等329人进士及第出身有差。是月，江苏、安徽蝗。5月戊辰，日本阻琉球入贡，遣来使归国。癸酉，山西旱，留京饷20万赈之。甲戌，监利会匪王澕漳等作乱，伏诛。拨帑银120万解西征粮台。戊寅，赈福州水灾。壬午，懿旨以皇上万寿值斋戒期，更定6月26日行庆贺礼，著为令。山西大旱，巡抚曾国荃请颁匾额为祷。以非故事，不许。谕曰：“祷惟其诚，当勤求吏治，清理庶狱，以迓和甘。”6月戊子，诏工噶仁青之子罗布藏塔布克甲木错即作为达赖喇嘛之呼毕勒罕，毋庸掣瓶。辛卯，广东北江堤决，连州大水，诏赈抚灾民。戊戌，先是穆宗祔庙位次，懿旨命大臣会议，醇亲王复请定久远至计，少詹事文治，鸿胪寺卿徐树铭，少卿文硕，内阁侍读学士钟佩贤，司业宝廷并有陈奏。至是，仍命王大臣等详议以闻，并命李鸿章妥议。丙午，以灾祲叠见，诫臣工修省。庚戌，上万寿，御乾清宫受贺。秋7月丁巳，拨海防经费助山西赈。己未，惇亲王等议上穆宗帝后神牌位次，请于太庙中殿东西各四楹，遵道光初增奉 PG 641先殿后殿龛座，修葺改饰，并从醇亲王请，自今以往，不援百世不祧之例。戊辰，免江宁、上元等县被灾额赋十之三。己巳，留京饷漕折银赈河南饥。8月丁亥，谕各省修农田水利。壬辰，拨天津练饷10万济山西赈。甲午，免台湾同治10年供粟及糯米易谷。庚子，谕刘坤一等整顿广东捕务。戊申，拨银40万赈山西、河南灾，并留江安漕粮输山西、河南各4万石备赈。9月甲寅，罗田匪首陈子鳌伏诛。戊午，命前侍郎阎敬铭往山西查赈。己未，申禁山西种罂粟，改植桑、棉。辛酉，拨山东冬漕各8万石续赈山西、河南灾。甲子，予汉儒河间献王刘德从祀文庙。乙丑，诏求直言。丁卯，命李鹤年往河南查赈。戊辰，减缓山西、河南应协西征军饷。庚辰，加赈祥符等县灾民口粮。辛巳，赈兴化府属风灾。冬10月壬辰，赈三姓雹灾。庚子，谕各省安抚转徙饥民。甲辰，免三姓被灾银谷，加赈阳曲等县灾民口粮。乙巳，增设内城粥厂。庚戌，刘锦棠进复喀喇沙尔、库车两城，寻复阿克苏及乌什城。11月癸丑，诏戒各部院玩愒因循。乙卯，开山东运漕新河。丁巳，谕督抚府尹讲求吏治。12月辛卯，缓赫哲贡貂。庚子，豫免山西、河南被灾州县来岁粮。是冬，连祈雪。拨来年江、鄂漕米凡12万石赈山西，发帑金赈陕西。是岁，山、陕大旱，人相食。4年戊寅春正月辛未，赈河南饥。命郭嵩焘兼出使法国大臣。西军复叶尔羌、喀什噶尔，和阗回众降。己卯，谕各省清理词讼。Pg642。2月辛巳朔，修成都都江堰。壬午，谕兴北方水利。乙酉，命署兵部左侍郎王文韶为军机大臣。庚寅，谕举州县能实行荒政者。壬辰，新疆平，匪首白彦虎遁入俄罗斯。论功，晋左宗棠二等侯，刘锦棠二等男，予提督余虎恩等世职有差。甲午，谕清庶狱。丁酉，赈呼兰灾。己亥，下诏罪己。赈山西、河南饥。丙午，瘗灾地遗骸。庚戌，免侯官被水丁粮。3月甲寅，谕被灾各省试行区田法。壬申，赈直隶饥，拨察哈尔牧群马3000匹给贫民耕作。甲戌，谕内务府减经费，除浮冒。戊寅，英桂致仕。是月，河南雨。4月壬午，沈葆桢请罢武科，斥之。壬辰，赈广东风灾。5月庚戌朔，谕直省广植桑茶。命载龄为体仁阁大学士，管工部事，全庆以刑部尚书协办大学士。辛未，以崇厚为出使俄国大臣。6月丙戌，免陕西逋赋。庚寅，严私铸禁。甲午，赈台湾风灾。庚子，谕刑部严定州县侵赈罪。秋7月乙卯，云南官军复耿马土城。辛未，命礼部右侍郎王文韶、顺天府府尹周家楣在总理各国事务衙门行走。壬申，严命案延玩处分。甲戌，以曾纪泽为出使英法大臣。丁丑，免平阳、蒲、解、绛今岁秋赋。是月，赈金、衢、严等府，浮梁等县水灾。8月己卯，永定河决。丙戌，沁河决。戊子，赈崇安、浦城水灾。9月丁巳，谕东南疆吏豫救水患，清厘保甲，防会匪煽惑灾民。癸亥，赈山西旱，免阳曲等县逋赋，及徐沟等县秋粮。戊辰，赈蓝田水灾。丙子，修樊口江堤。冬10月壬午，广西在籍总兵李扬才叛，命冯子材剿之。免通、海各处，淮安四卫逋赋并杂课。丁亥，赈濮、范、寿、阳水PG643灾。癸巳，沁河复决。赈奉天水灾。乙未，北新仓火。戊戌，台湾后山加礼宛等社就抚，缚献番目，诛之。免贵州被兵新旧额赋。11月丙辰，修北运河堤。辛酉，白彦虎寇边，刘锦棠击败之。癸亥，李扬才踞越南长庆，杨重雅剿之。己巳，诏督抚整躬率属。责军机大臣勿避嫌怨，院部大臣力戒因循。甲戌，冬至，祀天于圜丘。乙亥，停朝贺。12月己丑，诏永罢捐输事例。是岁，免仁和盐场逋课者二。朝鲜、廓尔喀入贡。5年己卯春正月乙巳朔，停筵宴。乙丑，申谕停筹饷捐例。修高淳堤。辛未，赈山西饥。2月壬午，吉州知州段鼎耀以吞赈处斩。癸未，诏复河运。甲午，谕山西清理荒田，编审丁口，均差徭。己亥，梓宫奉安山陵，禁有司科派扰累。赈文安等州县水灾。3月丙午，贼目钟万新与李扬才合犯宣光，冯子材会师越南击之。壬子，免梓宫所过大兴、通、三河、蓟、遵化额赋。庚申，颁吉咙呼图克图敕书，并赉哈达、蟒缎。布鲁特回酋合安集延贼酋寇边，刘锦棠败之。乙丑，奉两宫皇太后谒东陵。己巳，谒昭西、孝东诸陵。庚午，葬穆宗于惠陵，孝哲后祔。癸酉，至自东陵。闰3月乙亥，穆宗神主祔太庙，颁诏天下。丁亥，李扬才踞者岩。己丑，修襄阳、沔阳、天门江堤。庚寅，吏部主事吴可读于东陵仰药自尽，遗疏请豫定大统。懿旨，王大臣等集议以闻。乙未，命三品卿衔李凤苞为出使德国大臣。夏4月戊申，修通州北运河。癸丑，予吴可读恤典。懿旨，以可读原疏及会议折，徐桐、宝廷、张之洞等折，并前后谕旨均录存毓庆宫。免河南被灾州县漕银及逋课。己巳，先是峄县PG644知县朱永康以谋杀委员高文保论戍，寻下廷议。至是奏上，诏以罪浮于法，改论死。5月丙子，夏至，祭地于方泽。己卯，免两淮泰、海各场逋课。壬午，河南蝗。己亥，官军剿平者岩贼。是月，赈清河、安东风灾。山西雨。阶、文、西和地震历十有三日。6月壬子，刑部言东乡狱事，诬叛妄杀，已革知县孙定扬提督李友恒论死。寻文阁、丁宝桢并作夺职，命发镐二十万，拨丁黎银三十万，即山西镇虚。己谓欲严氏诸臣，交部议奏。 知事不得参阅陈奏，亦不得雷同附和，乡律独陈。普免山西。积年民欠仓谷。乌拉特、阿拉善等齐黄。甲子，亦置允纯亲王。亦一家居养疾，解职务。镇兵、乾、旱、奉的赈灾。七月庚辰，镇直隶水灾。戊子，以新变、地震求职盐。遇。各省击鼓。免绛、蒲、阳城被灾下课盐税。庚寅，赴海运。八月戊申，祭大赦、大祭。诏各省举文武堪被任使者。壬子，致仕大学士丹茂迁卒。癸丑，镇博山等州县水灾。乙卯，江、宛各属黄。乙丑，镇街、汶、西河地震及水灾。九月甲戌，镇直隶水灾。壬辰，加上文宗、穆宗遵事。 己亥，重庆等府县地震，镇支。冬十月辛丑朔，免曲沃等州县欠收额赋。乙卯，免奉天旗。民占丁的客抵力镇口粮。丁巳，遇水师并袭陆战。 癸亥，镇宿。山等处水灾。己巳，因贵促。免其齐哈尔、黑龙江、莫尔根屯。粮，并援带子种。十一月乙亥，礼杨财伏诛。己卯，冬至，四天于环丘。庚辰，停朝贺。 壬午，沈葆征卒。甲申，以刘坤义为两江总督，兼南阳大臣。庚寅，赵则崇厚与俄人订伊犁约，擅自回京，所。一条约，停陈及义。壬辰，免山西灾重州县税契银。十二月己酉，一纸停议俄约复奏，夏王大臣等在议，存。P G六百四十五。亲王并御议已文。乙卯，耻崇厚职，下狱。辛酉，欲修设仓。新设学。己未，免永济等州县秋粮。丙寅，遐祭太庙。诏洗马。张之洞会商俄约。 务城，修山东运河。是岁，朝鲜、库尔喀入贡。六年庚辰春正月己巳朔，停盐宴。辛未，命曾纪泽为出使。俄国大臣改议条约。甲戌，御茶营五戌俄战役。乙亥，西陵。苗匪平。丙子，命前工部尚书李弘藻任为军机大臣。壬午，寻。变匪乱，官军讨平之。己丑，赵中外举人才，将立赤边备海防。 命河北道吴大邓帮办吉林军务，通政使刘景堂帮办新疆军务。辛卯，定崇厚罪，论斩。癸巳，户部奏筹饷十条，诏各省推行。是月，除山西各属荒地丁银，免人和等厂荒当下税。2月乙巳，永免榆次贡瓜。壬戌，甘肃总兵萧兆元侵蚀军粮，论斩。3月甲戌，赈顺直水灾。乙亥，左宗棠出屯哈密，金顺扼精河，张曜、刘锦棠分进伊犁。己卯，免山西洪洞、忻州各属荒赋3年或4年。4月庚子，祀天于圜丘。复设科布多昌吉斯台、霍呢迈拉扈等八卡伦官兵。丙午，三姓设厂造轮船。甲寅，阶州番匪哈力等作乱，伏诛。壬戌，赐黄思永等333人进士及第出身有差。乙丑，调李长乐为直隶提督，统武毅四营，鲍超为湖南提督，召来京。5月丙子，赈洛阳等县雹灾。乙酉，阶州番匪古旦巴等伏诛。丙戌，以徇俄人请，贷崇厚死，仍系狱。6月丁酉朔，赈福建水灾。癸卯，畀李鸿章全权大臣，与巴西议约。甲辰，禁征粮浮收勒折。丙辰，赈广州等处水灾。丁巳，免交城等县荒地缺课。命曾国荃督办山海关防务。7月壬申，召左宗棠来京，督办关外事宜。癸酉，出崇厚 Pg 646 于狱。癸未，赈扬州风灾。甲申，命前浙江提督黄少春办理浙江防务。8月己亥，巴西商约成。戊申，召刘铭传来京。庚戌，南北洋初置电线。壬子，江苏捕蝗。癸亥，朝鲜来告与日本交聘。9月己巳，命浙江提督吴长庆帮办山东防务，节制防军。庚午，免永济贡柿霜。辛未，允朝鲜派工匠来天津学造器械。壬申，赈蒲城等处灾。壬午，给曾国荃病假，命岐元节制各军。癸未，减凉、肃番族马贡。己丑，赈资阳、清溪灾。庚寅，印度进乐器并所撰乐记，赉以金宝星。癸巳，除拉林旗佃租赋。冬10月丙午，察木多帕克巴拉胡图克图进贡物，以哈达、大缎赐之。己酉，东明河决。辛亥，命前吏部尚书毛昶熙在总理各国事务衙门行走。甲寅，赈围场海龙城及菏泽水灾。甲子，懿旨醇亲王管理神机营事务。11月乙丑朔，命侍讲许景澄为出使日本大臣。己巳，以全庆为体仁阁大学士，灵桂以吏部尚书协办大学士。甲申，冬至，祀天于圜丘。丙戌，江华瑶匪平。癸巳，免永平等属逋赋。12月丙午，命杨昌濬会办新疆善后。丙辰，免文安被水额赋。庚申，懿旨神机营选弁兵赴天津学制外洋火器。辛酉，浚漕运河道。是冬，数祈雪。是岁，朝鲜、廓尔喀入贡。7年辛巳春正月甲子朔，停筵宴。沈桂芬卒。癸酉，敕各省慎举孝廉方正。乙亥，达赖喇嘛遣人进哈达、佛香，命献惠陵，赉以哈达、缎匹。戊寅，免浙江仁和等场荒坍灶荡、各府州县卫荒地新垦地6年逋课及额粮。辛卯，越南请官兵助剿积匪，不许。免海阳6年逋赋。壬辰，命左宗棠为军机大臣，管兵部，兼总理各国事务衙门行走。除贵筑、兴义、八寨水银等PG647。厂逋课。2月癸巳朔，命李鸿章筹山海关防务，节制诸军。以曾国荃为陕甘总督。戊戌，日本使臣户玑来议琉球条款，不协，敕海疆戒备。己酉，修襄阳老龙石堤。辛亥，修济阳坝工。甲寅，通政司参议刘锡鸿以诬劾李鸿章职。3月甲子，除锦州官田租赋。丁卯，改筑焦山都天庙炮台。己巳，命李凤苞兼出使义和奥大臣，黎庶昌为出使日本大臣。辛未，慈安皇太后不豫，壬申，崩于钟粹宫。癸未，上大行皇太后尊谥曰孝贞慈安裕庆和敬仪天祚圣显皇后。夏4月癸巳，雷波夷匪平。己亥，命吴大澂督办吉林三姓、宁古塔、珲春防务兼屯卫。免陕西咸宁等62州县逋赋。辛丑，颁孝贞显皇后遗诰于朝鲜。己酉，曾纪泽与俄国改订新约成。丙辰，永禁明陵私卫。己未，懿旨，恭亲王、醇亲王会同左宗棠、李鸿章议兴畿辅水利。初置珲春副都统。庚申，赈台北地震灾。5月壬戌朔，日有食之。官军击散越南积匪。丁卯，诏疆臣于命盗重狱按月册报，迟逾者罪之。戊寅，罢乌里雅苏台屯田。己丑，赈盐源水灾。赏郑藻如三品卿衔，为出使美日秘大臣。6月己亥，彗星见，诏修省。丙辰，万寿节，停朝贺。己未，命李鸿藻协办大学士。秋7月癸亥，赏学行纯笃广东在籍知县朱次琦、举人陈澧并五品卿衔。戊子，召刘坤一来京，以彭玉麟署两江总督兼南洋大臣。赈阶州等处地震灾。闰7月壬辰，谕各省统核厘卡出入，酌定撤留。癸巳，赈两淮、泰州各场灶灾。甲午，免榆社等县5年逋赋。己亥，命金顺督办交收伊犁事宜，锡纶为特派大臣，与俄人会商界务。PG648。寻命升泰并为特派大臣。甲辰，命鲍超复裁所部营伍。乙巳，初置呼伦贝尔副都统。庚戌，禁州县讳饰重狱。是月，赈江苏、福建、四川水灾，陕西雹灾。8月甲子，颁帑金2万给养霍硕特流民。辛巳，以皇太后疾愈，命刑部停秋决。其缓决届三次与未届三次，分别差减之。癸未，孝贞显皇后奉安，免所过州县租赋。命刘锦棠为钦差大臣，督办新疆军务，张曜副之。丙戌，除伯都讷硗地赋额。全庆致仕。9月甲午，赈宁海等县水灾。乙未，允彭玉麟解职，仍巡阅长江。刘坤一罢，以左宗棠为两江总督兼南洋大臣。丙午，葬孝贞显皇后于定东陵。丁未，汝宁、光州捻匪平。己酉，再减金坛漕额10分之1分4厘。赏附居青海番众八族青稞岁800余石。辛未，孝贞显皇后神牌祔太庙。丙辰，赈台湾飓风灾。是月，甘肃、台湾地震。冬10月己巳，皇太后圣寿节，停筵宴。庚午，昭通匪陆松山等作乱，官军讨斩之。癸酉，以灵桂为体仁阁大学士，以刑部尚书文煜协办大学士。甲戌，法人踞越南北境，谕滇、粤合筹弭衅。甲申，诏举行察典，勿有举无劾。赈泰和等县水灾。丁亥，安徽已革提督李世忠擅絷贡生吴廷鉴等，裕禄上其状，诏处斩。11月庚寅，免吉林被水官庄及伯都讷地租。丙申，施南会匪杨登峻伏诛。丁酉，浚吴淞淤沙。戊戌，广西果化土州匪首赵苏奇伏诛。赈贵县等处水灾。甲辰，赈台湾、澎湖灾。12月乙亥，赏恭亲王子载潢不入八分公，醇亲王子载洸奉恩辅国公。是月，免浙江各府州县卫荒废及新种赋课、仁和等场灶课。免安州、任县、文安涝地额粮。除吉林荒地租赋。是冬，频祈雪。Page 649。是岁，朝鲜、越南入贡。8年壬午春正月戊子朔，免朝贺。辛卯，修洞庭西湖堤。自去年11月不雨至于是月。己亥，雪。庚戌，修滹沱新河及子牙河堤。2月己未，江苏文庙火。壬戌，以朝鲜占种吉林边地开垦历年，令其领照纳租隶籍。癸丑，申严门禁，更定稽查守卫章程。壬午，申禁私伐明陵树木。乙酉，先是江宁疑狱，命麟书、薛允升往勘之。至是讯明，委员胡金传以酷刑论斩。谕疆吏详核重狱，勿冤抑。3月乙未，命左副都御史陈兰彬在总理各国事务衙门行走。庚戌，李鸿章母忧，连疏请终制，许之，命100日后驻天津练军，仍权理通商事务。辛亥，法、越构兵，谕李鸿章、左宗棠、张树声、刘长佑筹边备。乙卯，筑浙江海口炮台。是月，俄人归我伊犁。是春，免阳曲逋粮、大城额赋及累年逋赋。夏4月丙辰朔，永免山西荒地税粮。戊午，免陕西前岁逋赋。己巳，法人入越南东京。起曾国荃署两广总督。甲戌，全庆卒。甲申，朝鲜请遣使来驻京师，不许，惟予已开口岸贸易。5月丙戌朔，谕金顺经画伊犁，西北边界以长顺勘分，西南以沙克都林札布勘分。戊子，赈汀州风灾。壬辰，召刘长佑来京，以岑毓英署云贵总督。乙巳，初置吉林分巡道。庚戌，直隶蝗。6月丁巳，翰林院侍读温绍棠奏称时事多艰，请皇太后励精勤政。诏以皇太后尚未康复，斥之。命整顿八旗官学。乙亥，清安言俄兵至哈巴河，谕长顺详慎勘界，以杜觊觎。戊寅，朝鲜匪乱，命张树声剿平之。寻提督丁汝昌往援，吴长庆率师东渡。癸未，朝鲜焚日本使馆，日本以兵船至，命李鸿章赴天津。PG 650。部署水陆军前往查办。是月，赈安徽水灾，浙江、江西水灾。秋7月乙酉朔，三岩野番就抚。乙巳，懿旨损秋节宫费，赈安徽、浙江、江西三省灾。丁未，吴长庆军入朝鲜，执其大院君李昰应。初置新疆阿克苏、喀什噶尔分巡道。癸丑，朝鲜乱平。8月丙辰，谕科布多界务，崇厚贻误于前，曾纪泽力争于后。兹定新约，应就原图指办，酌定新界。清安等当与俄官量议推展，期后来彼此相安。丁巳，谕有司慎核秋审。甲子，诏云南布政使唐炯出关视边防。乙丑，安置李昰应于保定。寻朝鲜国王乞释归，不许。丁丑，彗星复见东南，诏内外臣工修省。9月乙酉，河决山东惠民、商河、滨州。癸巳，郁林匪乱，官军剿平之。是秋，赈四川、浙江、山东、陕西、福建、江西、贵州水灾，资州火灾，台湾风灾水灾。冬10月乙卯，谕京师严缉捕，毋讳饰扰累。壬戌，河决历城。甲子，谕捕啯匪。丁丑，王文韶连疏乞罢，温旨慰留。11月丁亥，王文韶仍以养亲乞罢，许之。命翁同龢为军机大臣。戊子，命潘祖荫为军机大臣。台州匪首王金满日久逋诛，下所司严缉。乙未，允朝鲜互市。辛丑，开天津塌河淀南新河。壬寅，以地震诏臣工勤职察吏。庚戌，诏中外保荐人才。是月，开铜山县煤铁矿。12月辛酉，命游百川赴山东勘河工。壬戌，设沪、粤沿海电线。乙丑，诏中外清理积案。壬申，自上月连祈雪，至是雪。是冬，赈直隶地震灾，四川、陕西雹灾。免齐齐哈尔、墨尔根歉地，浙江州县卫新旧屯地、仁和等场灶荡额赋。PG 651。是岁，朝鲜入贡。9年癸未春正月癸未朔，停筵宴。丙申，刘锦棠言沙克都林札布与俄使勘分新疆南界，不符旧约，谕长顺等按约诘之。寻谕曾纪泽力争重勘。戊戌，命宗人府丞吴廷芬在总理各国事务衙门行走。庚子，谕蠲免钱粮，民已输官者，得抵翌年正赋，勿重征。乙巳，拨鄂漕3万石备赈顺直饥。是月，越南匪覃四娣等降。2月甲寅，直、鲁流民纷集京师，谕有司抚恤。戊午，山东河决历城，齐河诸县民埝坏，命游百川等赈抚灾民。己未，先是马兰镇总兵景瑞修缮营房，为营兵匿控，总兵桂昂请兵激变，遣伯彦讷谟祜、阎敬铭查办。至是覆陈，褫景瑞职，桂昂寻并褫职。禁各省酷吏非刑。命广西布政使徐延旭出关筹防。戊辰，福建按察使张梦元督办福建船政。癸酉，高州都司莫毓林聚乱，伏诛。庚辰，刑部言河南胡体洝一狱，原谳舛误，覆审回护。诏褫巡抚李鹤年、河东河道总督梅启照职，原审官谴戍有差。3月戊子，镇国公溥泰收受禁垦淀地，坐削爵，圈禁1年。法人陷南定。乙未，命唐炯统防军守云南边境。谕倪文蔚保北圻。是春，免潜山等县夏粮，陕西被旱丁粮米折。赈济南、武定水灾，台湾地震灾。夏4月己未，俄撤伊犁驻兵。甲子，谕严缉畿辅盗贼。甲戌，刘长佑以病免，授岑毓英云贵总督。乙亥，赐陈冕等308人进士及第出身有差。5月辛巳，诏李鸿章回北洋署任，部署海防。壬午，命升泰与俄使勘分塔尔巴哈台西南界。丁亥，湖南会匪方雪敖倡乱，擒斩之。辛卯，禁私铸钱。庚子，谕岑毓英等选募边民，与官Pg 652。军扼守滇、越要隘。戊申，懿旨醇亲王会筹法、越事宜。先是，御史陈启泰奏太常寺卿周瑞清包揽云南报销，御史洪良品、给事中邓承修以事涉枢臣景廉、王文韶，相继论劾，先后命惇亲王、阎敬铭、潘祖荫、张之万、麟书、翁同龢、薛允升会同查办。至是覆陈，瑞清等罪如律，户部尚书景廉、前侍郎王文韶、奎润、前尚书董恂与前云贵总督刘长佑俱镌三级，余处罚有差。6月庚戌，山东河决，坏历城、齐东、利津民埝，谕堵塞赈抚并行。越将刘永福及法兵战于河内，败之。乙卯，修沁河堤。戊午，法国遣使脱利古来议和约。太监王永和盗御用衣物，诏刑部按律拟罪，勿株连。丁卯，浚山东小清河。庚午，山东以水灾开办赈捐事例。是夏，免云南土司地租，甘肃旧欠粮赋。又免懋功被灾、铜仁被水额粮。留漕粮凡10万石、京饷16万两赈山东灾。秋7月己卯，留京饷20万给广西军。壬午，谕令吴全美、方耀分巡廉、琼洋面及钦州边境。戊子，诏开云南矿。辛卯，台州匪首王金满率众降，诏免死，与余众留营效力。8月庚戌，法人破顺化河岸炮台，越人停战议和。壬子，永定河决。乙卯，考察部院官。谕修筑沿海堤塘各工，并抚恤灾户。丙寅，诏举谋勇兼优堪备任使者。己巳，诏彭玉麟赴广东，会同张树声布置防务。9月辛巳，法、越议和，立新约。丙戌，命何如璋督办福建船政，倪文蔚为广东巡抚，徐延旭为广西巡抚。己亥，拨广西库银10万济刘永福军。丁未，唐炯以率行回省褫职，仍留任。是秋，拨京仓及漕米5万余石，库帑凡10万，赈顺天直隶。留漕5万石，赈山东。赈热河、长阳、崞县等处水灾。赈江南灾。PG653。冬10月戊辰，诏南北洋及沿江沿海诸省严戒备。辛未，河决齐东、蒲台、利津。丙子，诏李鸿章举将才。命岑毓英出关驻山西，唐炯回滇筹饷。11月辛巳，命署左副都御史张佩纶在总理各国事务衙门行走。壬午，趣徐延旭出关策应。辛卯，严内外城门禁。壬辰，越南民变，杀嗣王阮福时，命张树声戡定之，寻改命岑毓英往平乱。庚子，懿旨，清江设厂收养灾民，命户部发帑1万接济，并给顺直、山东各4万，湖北3万，安徽2万。壬寅，法人陷山西，刘永福退走。癸卯，诏以尚书文煜被劾，回奏积俸至36万，命捐银10万充公。林肇元坐库储空虚夺职。12月戊申，祈雪。庚戌，法人进攻北宁，图犯琼州。命彭玉麟檄湘楚军会合吴全美师船严防，起杨岳斌往福建会办海防。官军大败法人于谅山。己未，以山东、淮、徐灾民聚集清江等处，命所司抚恤，并随时资遣。庚申，谕江西筹饷2万济王德榜军。丁丑，追复故总兵陈国瑞世职。是冬，免顺天直隶等州县秋赋，浙江被灾州县卫所额赋。除山西凤台等州县荒地租粮。是岁，朝鲜、越南入贡。10年甲申春正月庚寅，岑毓英出镇南关赴兴化，节制边外诸军。2月丁未朔，法人攻兴化，官军击却之。岑毓英与徐延旭进图山西。谕严约束，勿扰越境。留江、浙漕米各5万石赈通州、天津水灾。寻拨京仓粟米3万石赈顺天灾。丁丑，法人陷北宁，官军退守太原。戊辰，命湖南巡抚潘鼎新赴广西筹防。乙亥，法人陷太原，徐延旭、唐炯褫职逮问。3月丁亥，岑毓英请免节制楚、粤诸军，不许。以太原陷，提督黄桂兰、道员赵沃并褫职逮问。戊子，懿旨以因循贻误罢。PG654。军机大臣恭亲王奕家居养疾，大学士宝鋆原品休致，协办大学士李鸿藻、景廉俱降2级，工部尚书翁同龢褫职仍留任。命：李亲王世铎、户部尚书俄勒和部、严敬明、刑部尚书张之万并为军机大臣。 工部侍郎孙玉问在军机学习。己丑，亦敕军机处。谕重要事，会同醇亲王商榷行之。壬辰，授潘鼎新广西巡抚，张凯松云南巡抚。总兵陈德贵失守炮台，副将党闵宣临阵退缩。赵并斩于军前。乙移亲王载敦为阅兵大臣，命贝勒易匡管总理。各国事务衙门事、内阁学士周德润在总理各国事务衙门行走。 癸巳，左庶子盛昱、右庶子羲均御史赵尔巽各书呈醇亲王部，以与闻机务，不报。命刑部侍郎许根深在军机学习。甲午，赵、李鸿章、左宗棠、岑国权、岑玉瑛举部将中审议勇敢有谋略者。己亥，严敬明、许根深并在总理各国事务衙门行走，命潘鼎新、傅政南官接统徐延绪军。庚子，法人进据兴化。试春，缅人合荒无造荡上年播客、陕西咸宁等处播赋集杂。 歉。缅牧平吐司马匹粮草十年。夏四月丙午，刊分新疆南界市郡。乙是蒋许景澄冲出使法。德意和奥大臣。庚戌，先试法越战事急，法水师将福禄诺、署税务司得绥临县议购河习兵。李鸿章以闻，许之，敕其酬定。至是，复陈，当省事量力，持众待时。赵即廷议，亦指醇亲王并与议，允吴长庆兵还。辛亥，历经等决口合隆。癸丑，罢。开马夹河，训宣会河，修德州运河堤。戊午，命通政使吴大镫会办北洋事宜，内阁学士陈宝琛会办南洋事宜，侍讲学士张佩纶会办福建海疆事宜，皆许专奏。寻嘉佩纶三品亲贤。福禄诺初司议五条，因李鸿章上文，敕鸿章力度较谋，常存借据。赵户部裁冗费。庚申，授李鸿章全权大臣，与法使议约。癸亥，免包成兵将地亩额赋。乙丑，其余。丙寅，再发仓米镇顺天。戊辰，吴大镫辞北洋会办。上则其誓词，不许。壬申，樟树生。P G六百五十五。以及请免本职专制军事许知。五月丙子，命李忱谋总统江南兵轮。己卯，曾谕英辞节制。月，处各军许知。丁亥，授文育武英殿大学士。 戊子，俄勒、河部、盐镜民并以户部尚书协办大学士。己丑，京师久旱，御有司平调。赏徽印太广道张应环三品清闲，在总理各国事务衙门学习行走。辛卯，召中外保健文武人才。甲午，召皇太后武巡万寿、停秋决。丁酉，召中外大臣律属禁职，务担议乐，上浮华。戊戌，召左宗棠人为军机大臣，吴庸长川入职，并管理神机营，免武昌、黄州二位额粮。壬寅，召举宗室及其汉室职人才。闰五月乙巳，命工部尚书符坤、理藩院尚书昆纲、左都御史希珍、工部侍郎徐用仪、内阁学士廖寿恒并在总理各国事务衙门行走。丁未，命前提督刘铭传督办台湾事务，锡珍、廖寿恒、陈宝琛、吴大澂往天津会商法约。庚戌，命太常卿徐树铭勘献县新开横河。法人犯观音桥，潘鼎新击败之。辛亥，山东河堤工成。甲寅，以法使言和，调潘鼎新诸军回谅山，岑毓英军仍驻保胜。乙卯，自4月不雨，至于是日始雨。颁定蠲缓钱粮章程。庚申，思恩匪首莫梦弼伏诛。丙寅，法舰犯闽海。丁卯，谕曰：“法使延不议约，孤拔要求无理，我军当严阵以待。彼如犯我，并力击之。敢退缩者，立置军法。”庚午，授曾国荃为全权大臣，与法使于上海议约，命陈宝琛会办。6月癸酉朔，以郧西余琼芳狱事谳不实，下总督卞宝第、巡抚彭祖贤部议，承审各官贬斥有差。甲戌，河决历城等县。以乞援守城，追予沈葆桢妻林氏附祀广信葆桢专祠。丙子，建昌、多伦匪首杨长清伏诛。丁丑，吴长庆卒，旌其子主事保初孝行。己卯，谕直省考察州县官。壬辰，法人陷基隆。诏集廷臣议和战。乙未，刘铭传复基隆。己亥，懿旨，神机营选马步PG656军3000，巡捕五营选练军2000，以都统善庆为总统，前锋统领托伦布为帮统，分防畿东，并抽调直隶练军协守。命曾国荃、陈宝琛回江宁布防。是月，赈顺德、青浦风灾，叶县水灾。秋7月乙巳，命吴元炳勘山东河工、海防。授张之洞两广总督。丙午，法人袭马尾炮台及船厂，陆军击退之。戊申，醇亲王奏延煦劾左宗棠，斥为蔑礼不臣，肆口妄陈，任情颠倒。懿旨坐延煦夺职留任，罚俸1年。诏与法人宣战，杨昌濬赴福建督师。癸丑，法人毁长门炮台。丁巳，谕穆图善、张佩纶毋退驻省城。诏授左宗棠为钦差大臣，督办福建军务，福州将军穆图善、漕运总督杨昌濬副之，张佩纶以会办大臣兼署船政大臣。授曾国荃两江总督兼南洋大臣。丙寅，论北宁失守罪，已革道员赵沃、提督陈朝纲并论斩。戊辰，以杨昌濬为闽浙总督。普赈历城等县灾民。是月，赈浮梁及齐河、长安等处水灾。8月壬申，命鸿胪寺卿邓承修在总理各国事务衙门行走。论马尾战事功罪，褫何璟职及张佩纶卿衔，下部议，提督黄超群等颁赏进秩有差。建、邵匪首张廷元等伏诛。甲戌，河决东明。赈南海等县水灾。丙子，授李鸿章直隶总督、北洋大臣。戊寅，懿旨赏醇亲王子载沣不入八分辅国公。文煜以病免。命崇厚、崇礼、文锡、文金舌输财助饷。庚辰，赈台湾风灾。丁亥，法人复陷基隆。戊子，命道员徐承祖充出使日本大臣。己丑，诏刑部本年情重各案及秋、朝审官犯，并停查办。癸巳，苏元春及法人战于陆岸，败之。命杨岳斌帮办左宗棠军务。赈星子水灾。戊戌，法人犯沪尾，提督孙开华击败之。9月癸卯，逮唐炯下狱廷讯。乙巳，出帑金5万赉刘永福军。辛亥，严谕南北洋轮船悉援台湾。壬子，刘铭传为福建巡抚，驻台湾督防，苏元春帮办潘鼎新军务，杨昌濬等分防澎湖，张兆栋、何如璋并褫职。诏免云南田税，暂荒缓3年，永荒蠲pg657 10年。甲寅，刘铭传自请治罪，诏原之。戊午，留新漕10万备山东冬赈。庚申，以沪尾战胜，予总兵孙开华世职，发帑银1万犒军。授额勒和布体仁阁大学士。乙丑，以刑部尚书恩承协办大学士。丙寅，赈凤凰城潦灾。庚午，官军及法人战于陆岸，又败之，予苏元春世职。辛未，新疆改建行省，置巡抚、布政使各一，裁南北路都统、参赞、办事、领队诸职。冬10月壬申朔，懿旨晋封奕劻庆郡王，奕谟固山贝子。癸酉，以刘锦棠为甘肃新疆巡抚。戊寅，赈江北等处水灾雹灾。辛巳，皇太后五旬圣寿，上率王以下文武大臣等诣慈宁宫庆贺。辛卯，鲍超屡误师期，切责之。癸巳，以托疾规避，夺提督王洪顺职。甲午，张树声卒。乙未，朝鲜复乱，吴大澂往查办，续昌副之。文煜卒。庚子，刘永福及法人战于宣光，败绩。11月丁未，命提督孙开华帮办台湾军务。戊申，逮徐延旭下狱廷讯。壬子，李鸿章调军发朝鲜。癸丑，普洱地震。丙辰，禁州县捏报灾荒。丁巳，东明决口合龙。戊午，李秉衡赴龙州部署防军。己未，祈雪。云南巴蛮降。戊辰，谕各省积谷。12月戊寅，官军败法人于纸作社。壬午，唐炯、徐延旭并论斩。乙酉，官军复宣光、兴化、山西三省，安平府暨二州五县。壬辰，禄劝夷匪平。丙申，雨雪。张佩纶、何如璋并褫职遣戍。是岁，免镇西荒地逋赋，文安四州县涝地额赋。朝鲜入贡。越南国王阮膺登自杀，法人立其弟为国王。11年乙酉春正月癸卯，命冯子材襄办广西关外军务。乙巳，法人陷谅山。丙午，官军围宣光，赴美良城。甲寅，法人犯镇南关，总兵杨玉科死之。乙卯，赐英将歌登叙京。甲子，法建去台湾。 左宗棠等兵援浙江。乙丑，命李鸿章为全权大臣，携吴大镫与日时议朝鲜事。庚午，朝鲜乱平，始来表谢，赖之。P G六百五十八。二月甲戌，浙江提督欧阳立荐拜法人于镇海口。务营，敕。潘鼎新执以李秉横署广西巡抚，苏元春督办广西军务。辛巳，秦州地震。癸未，冯子材、王孝祺大拜法人于镇南关外，遂赴谅山，与杨玉科等世职。辛卯，法人请和，允之。壬辰，赵廷战撤兵，免匪平。戊戌，岑玉瑛奏官军大捷于临洮。三月乙巳，命李鸿章为全权大臣，与法使议约，刑部尚书。西征、鸿胪卿等陈修往京会商。丙午，朝鲜定约陈。庚戌，岑玉瑛赴缅望与清水、青山诸寨，获越南叛臣黄协等诸支。癸丑，命吴大镫、尹克堂、阿会堪吉林东界。丙辰，免永平、张家口、顺天等十府州机年民欠租赋。癸亥，命冯子材督办清廉防务。乙丑，免陕西咸宁等处钱岁拨粮。夏四月己卯，起雨。丙戌，去岑玉瑛撤军，吴爽约开信。辛卯，御厨江西丁曹击毕。壬辰，去刘永福撤回保圣军。天津。会定中法新约陈。五月丁未，懿旨刊修南北海工程。赵整海军，大治水师。 下南北洋大臣等筹议。基隆法兵退，命杨岳斌等部署全台事宜。除福建光绪初年不赴。辛亥，许榨押随察募多入贡。癸丑，雨。苏元春、冯子材三等轻车都尉王孝祺、岑玉瑛云其卫赴王。得榜元官优叙。辛酉，复起雨。壬戌，雨。丁卯，以张耀为广西巡抚。是月，镇基隆兵灾，桐城等县及镇干水灾。六月己巳，诏停秋决。庚午，亦旨命文经蛇、崇礼、崇厚、文熙修建三海工程，许景臣兼出使比利时大臣。辛未，定内附越南民籍。甲戌，岑纪泽定烟台约城。丁丑，欲岑育英察云南、铜矿，通育岑国权等勘东南各矿。镇豫州水灾。癸未，命工部侍郎孙玉问顺天府尹沈秉承、湖南按察使许昌均在总理各国事务衙门行走。赵岑纪则来京，命江西布政使刘瑞芬充出使英俄大臣，张应环充出使美日密大臣，发兵去澎湖，命左宗棠等。P G 六百五十九。选将力调轮船策应。辛卯，越南新约城宣谕中外，赵介谏言。诸臣协思公节，追论御史吴循和严敬明，编修梁鼎芬和李鸿章据乌棒大臣与言议，寻各将武籍。甲午，授孙玉问军机大臣。是月，镇河南、广东、广西、江南、安徽、江西水灾。秋7月丁酉朔，设广西南宁电线达云南。己亥，懿旨发帑银6万赈两广水灾。庚子，左宗棠连乞病，许之。丙辰，命周德润往云南，邓承修往广西，会同岑毓英、张凯嵩勘中越界。壬戌，河决山东长清。甲子，开川、滇铜铁矿。是月，赈黔阳、湘潭、辉县、清江、当涂、汾阳等处水灾。8月丁卯朔，赈奉天水灾。己巳，截漕粮10万石充顺直赈需。赈皋兰等处雹灾水灾。乙亥，赈长沙等处水灾。丁丑，山东历城、章丘等处水，发帑5万赈之。以水灾故，停三海工作。李鸿章与法使议滇、粤陆路通商。戊寅，释李昰应归朝鲜。辛巳，命苏元春存抚越南入关流民。赈襄城水灾。乙酉，左宗棠卒，赠太傅。辛卯，赈福建风灾。9月庚子，懿旨，醇亲王总理海军事务，奕劻、李鸿章会办，汉军都统善庆、兵部侍郎曾纪泽帮办。改福建巡抚为台湾巡抚，归福建巡抚事于闽浙总督。英使来议印度、西藏通商，谕丁宝桢、色楞额等开导藏番毋生事。壬寅，灵桂卒。甲辰，裁伊犁参赞大臣，改设副都统二。裁塔尔巴哈台满洲领队大臣，仍留额鲁特领队大臣。甲寅，赈宾川、恩安等处雹灾。冬10月丙寅朔，朝鲜王李熙以伏莽未除，来请镇抚。李鸿章遣军防卫之。戊辰，赈朝阳灾。庚辰，截来年京饷银5万充山东冬赈。辛巳，命奕劻、许庚身与法使互换条约，刘瑞芬于英京互换烟台条约，并议洋药专条。丁亥，授穆图善为钦差大臣，会同东三省将军办理练兵，节制副都统以下。甲午，拨年节宫用银5万赈给山东灾区。严紫禁城门禁。PG 660。11月壬寅，祈雪。乙巳，云南地震。庚申，裁新疆各城回官。癸亥，懿旨，八旗都统厘剔旗营诸弊。授恩承体仁阁大学士，阎敬铭东阁大学士，户部尚书福锟、刑部尚书张之万并协办大学士。以英人灭缅甸，严四川边备。12月丙寅，续设三姓、黑龙江陆路电线。丙子，诏内务府禁止浮冒虚糜。己卯，赵庄决口合龙。是冬，赈潮州、万县水灾，台湾风灾。免永宁被水丁银，浙江各州县卫荒废并新种地课。减文安、天津洼地粮赋。除徐沟、汾阳被水银税。12年丙戌春正月乙未朔，停筵宴。庚子，免湖北逋赋。辛丑，山东溞沟决口合龙。免台湾旧欠供粟。癸卯，免奇台被旱额赋。丙辰，命特尔庆阿等随同穆图善练兵。甲子，诏以谒陵，本年会试改3月10日入场。2月乙丑朔，山东黄河南岸决。甲戌，张曜往勘何王庄决口。己卯，除溆浦积年被水额赋。戊子，设黑龙江绥化。辛卯，上奉皇太后谒东陵，免经过州县税粮4/10。3月乙未，谒诸陵。上诣定东陵。庚子，至自东陵。癸丑，赈广宁灾。是月，留山东新漕10万石赈何王庄暨章丘、济阳、惠民被水灾民。夏4月戊子，赐赵以炯等339人进士及第出身有差。是月，丘北地震及广西州火，赈之。5月庚子，台湾生番归化400余社，7万余人。赈临潼等县风雹灾。壬寅，裁阳江镇水师总兵，置北海镇水陆总兵。改高州镇陆路总兵为水陆总兵。6月壬申，懿旨，钦天监于明年正月择皇帝亲政日期。甲戌，修复海盐石塘。丙子，醇亲王暨王大臣等合词疏请皇太后仍训政，不许。皇帝亲政定于明年正月15日举行。命枢臣集 PG 661 议，整齐圜法。庚辰，醇亲王暨礼亲王等复申训政之请，尚书锡珍、御史贵贤并以为言，懿旨勉从之。命醇亲王仍措理诸务。7月甲午，木邦土司请内附，却之。丁酉，金顺卒。辛丑，留江苏漕米5万石备顺、保赈需。乙巳，钱法议定奏上，允行。甲寅，赈太原等县水灾。8月壬戌，以色楞额为伊犁将军。赈热河水灾。乙丑，礼亲王暨廷臣请加上皇太后徽号，懿旨不许。丁卯，再拨江北漕米5万石赈顺天通州水灾，并发帑金2万散给灾民。免陕西咸宁等处荒田逋赋。戊辰，以北运河决口漫溢，拨库帑10万充永平各府急赈，再发内帑2万济之。丙子，增设广西太平归顺道，移提督驻龙州，增设柳庆镇总兵驻柳州。庚辰，筑怀柔白河漫口。乙酉，御史朱一新奏遇灾修省，预防宦寺流弊，言醇亲王巡阅北洋，总管太监李莲英随往，恐蹈唐代监军覆辙。懿旨命回奏。寻奏入，以执谬降主事。9月辛卯朔，赈奉天、浙江水灾。癸巳，赈甘肃雹灾水灾，留坝、南郑水灾。丁酉，以顺直水灾减各府各旗庄田租及其他租额。庚子，鲍超卒。乙巳，赈光山雹灾。丙午，刘铭传剿苏鲁马那邦叛番。甲寅，赈上饶等县水灾。11月庚寅朔，寿张决口合龙。乙巳，宥徐延旭、唐炯罪，延旭戍新疆，炯戍云南。丁未，命曾纪泽在总理各国事务衙门行走。庚戌，再拨京仓粟米3万石备顺天春赈。丙辰，冬至，祀天于圜丘，始亲诣。除隆科城额赋。12月甲子，减安州、河间、隆平涝地粮赋。丁卯，祈雪。庚辰，懿旨再敕曾国荃等详议两江河道治法。丁亥，霞祭太庙。是岁，朝鲜入贡。十三年丁亥春正月己丑朔，停盐宴。辛丑，以清镇遣官告天地、宗庙、社稷其鼓于上帝。癸卯，上使清镇，班昭天。P G 六百六十二。夏，谈恩有差。壬子，拨江苏曹米十万石镇顺直灾民。易止购。置机器于天津古注，一文以一钱为率，京外无的参差。二月壬戌，雨雪。辛酉，则攻唐延角马贼，整顿建有练军。川，边接修电县城。戊辰，祭大赦、大祭。辛巳，赏唐炯巡抚。咸，督办云南矿务。是月，一纸陈亲王以亲王世袭罔替朝廷。大政事，仍备顾问。三月己丑朔，上出一奉先殿行礼。乙未，上奉皇太后夜西陵，免经过州县额赋十分之三。己亥，夜陵。甲辰，置自西陵。辛巳，祀先农，清耕借田，三推毕，加一推，自是岁以为常。甲寅，刘景堂请解职省亲旧医，不许，给甲三月，再任调理。拨直藩库镗八万镇所属饥民。除文安等处无粮地租。夏四月戊午朔，享太庙。丁卯，命内阁侍读学士林为元都，办台湾铁路及商务。己巳，起雨。丙子，长雨，四天余环丘。闰四月己酉，免江苏各州县尉不复不克。壬子，镇昆明等县水灾。五月戊午，夏至，祭德于方泽。己未，命前内阁学士弘均。冲初使俄德奥河大臣大理卿刘瑞芬冲初使英法议比大臣。癸未，镇陇州等处水灾。甲申，雨。六月丁亥朔，镇富阳各属水灾。乙巳，镇怀宁等县水灾。丁未，开州大兴庄河驿、灌山东境、节流新曹五万石镇蒲州等处灾民。庚戌，镇罗田、石首水灾。壬子，镇温宿、乌石水灾。癸丑，镇凌云风雹灾。秋七月丙辰朔，日有食之。庚申，永定河、潮白河先后病。乙甲子，增设福建澎湖镇总兵。乙丑，镇南阳等处水灾。丁卯，除甘肃鸡年民欠银粮计杂赋。镇陶州等属雹灾。乙亥，增设云南临安开广道。丁丑，李匪平。辛巳，命道元李树昌冲初，使日本大臣。P G六百六十三。八月戊子，祭大赦、大祭。甲辰，庆和决，镇平夷水灾。丙午，沔阳等州县备水，刘东曹三万石镇之。镇州河决，南入于淮，敕河都城扶植，刘任。己酉，拨金仓曹米五万石镇顺天。通州各属节流金饷曹折银三十万镇河南。癸丑，一纸发内躺银十万镇济水灾。九月乙卯朔，沔陕西各府州县钱岁拨赋。辛酉，以镇州河决，预留明年江北、江苏河运米粮并运费充镇。辛未，准律征胡图克图入贡。乙亥，命薛允升赴河南察镇公。丁丑，李弘早往河南会察河公。是月，赈武陟、安县、云阳、皖北水灾，汉口、龙州水灾，建水、通海雹灾。冬10月甲申朔，赈融县火灾。丁亥，冯子材以疾辞职，命留粤办钦廉防务。乞休，不许。己丑，赈惠、高、廉、雷、琼、赤溪、阳江风灾。己亥，穆图善卒。赈给郑州等灾区贫民口粮。壬寅，以善庆为福州将军，襄办海军事，并管神机营。免顺直被水各州县秋赋。乙巳，赈镇西雪灾。戊申，上侍皇太后临视醇亲王疾，自是频视疾，至于明年7月有瘳。庚戌，赈长安等属水灾。癸丑，赈绥来霜灾。11月乙卯，授定安钦差大臣，会同东三省将军办理练兵，节制副都统以下。辛酉，冬至，祀天于圜丘。壬戌，谕文硕访呼毕勒罕，依制掣定。壬申，祈雪。12月丁亥，命李鸿藻督办郑州河工。己丑，除恩隆、百色等处荒田额赋。赈桂林等处火灾。壬辰，免阳城等县灾缓税租。丁酉，雨雪。戊戌，懿旨复阎敬铭、福锟、翁同龢、嵩申、孙诒经、景善、孙家鼐处分。庚子，以皖北被灾，拨安徽漕折、芜湖关常税共银10万，备来年春赈。辛丑，置新疆伊塔道、伊犁府、霍尔果斯、塔城，设道、府、抚民通判、同知等官。壬寅，石屏、建水地震。己酉，拨山东冬漕5万石备河南来年PG664冬赈。是岁，朝鲜入贡。14年戊子春正月癸丑朔，上亲诣堂子行礼。丙辰，雪。免安徽被淹太和等州县夏粮。己未，开黑龙江漠河金矿。庚申，开广东昌化石绿铜矿。辛酉，展接腾越至云南省垣电线。乙亥，刘锦棠乞疾。慰留，再给假4月。壬午，谕官铸当十大钱，每文重至2钱以上者，一律行用。是月，拨留京仓及海运漕米凡13万石赈顺直灾。2月乙酉，赈梧州火灾。丙戌，赏裴荫森三品京堂，督办福建船政。庚寅，文硕以擅行密疏稿于都察院，褫职。辛亥，祀先农，亲耕耤田。是月，诏修葺颐和园，备皇太后临幸。3月丙辰，免浙江光绪5年以前逋赋。丙寅，赉班禅额尔德尼转世呼毕勒罕哈达、念珠、如意。夏4月庚寅，永定河决口合龙。辛卯，上奉皇太后始幸西苑。甲午，展接广东电线自九江至大庾岭。丁酉，雨雹。辛亥，命张曜帮办海军事务。赈惠州等属水灾。5月乙卯，京师、奉天、山东地震。癸亥，夏至，祀地于方泽。丁卯，祈雨。6月癸巳，雨。己亥，懿旨，皇帝大婚典礼，明年正月举行。甲辰，彭玉麟以疾免兵部尚书，巡阅长江水师如故。壬寅，懿旨，明年2月初3日归政。7月庚申，以河工贻误，褫李鸿藻、倪文蔚职，仍留任，李鹤年、成孚并戍军台。甲子，永定河复决。丙寅，阎敬铭罢。丁丑，谕吴大澂察核河工。是月，津沽铁路成。8月丁亥，赈奉天各州县、安徽怀宁等县水灾。己丑，诏直省清庶狱。壬辰，赈苍梧等处水灾。丁酉，截留江北漕米备苏、皖赈。乙巳，醇亲王以归政有日，请解职务。懿旨，海，PG 665，军署、神机营依前管理，归政后奏事勿列衔。9月丙辰，除陕西去年逋赋。甲戌，永定河决口合龙。冬10月己卯朔，享太庙。癸未，懿旨立叶赫那拉氏为皇后。癸巳，拨京漕2万石备顺天冬赈。甲午，免水城等处丁粮。赈丹徒旱灾，南昌等县水灾。庚子，免朝鲜红参厘税。11月壬戌，滇越边界联接中法电线成。初置北洋海军提督，以丁汝昌任之。丙寅，冬至，祀天于圜丘。丁卯，免朝贺。戊辰，免静海积水淀地租。12月壬午，赈阿迷、蒙自等处疫灾。乙酉，诏光绪15年举行恩科乡试，16年恩科会试。辛卯，增设吉林水师营总管各官。癸巳，太和门灾。甲午，诏修省，敕臣工勤职。乙未，免陕西前岁民欠钱粮。丁酉，懿旨，以水灾停减颐和园工作。御史余联沅、屠仁守、洪良品各疏请罢铁路，徐会沣等条奏，同下海军署与军机大臣议。旋翁同龢、奎润、游百川、文治等并言铁路不当修，亦并下议。命太仆少卿林维源襄办台湾开垦抚番事。庚子，赈威远水灾。辛丑，道员徐承祖前使日本，坐浮冒，褫职听勘，籍其家。丙午，郑州决口合龙，授吴大澂河东河道总督，复李鸿藻、倪文蔚原官，并优叙，释成孚、李鹤年还。15年己丑春正月丁未朔，停筵宴。庚申，靖远、皋兰地震。辛酉，以张之万为东阁大学士，徐桐以吏部尚书协办大学士。海军署会同军机议驳停铁路诸疏，覆请详议。懿旨，庆裕、定安、曾国荃、张之洞、黄彭年等，按切时势，各抒所见以闻。乙丑，惇亲王薨。上奉皇太后临奠。丁卯，御史屠仁守上言，归政伊迩，时事孔殷，密折封奏，请仍书皇太后圣鉴，披览后施行。懿旨斥其乖谬，罢御史，下部议，原折掷还。戊辰，御史林绍年请禁督抚报效，懿旨斥之。癸酉，大婚，PG 666，礼成。2月戊寅，吴大澂请敕议尊崇醇亲王典礼，懿旨斥之。通谕中外臣民。己卯，皇太后归政。上御太和殿受贺，颁诏天下。丙戌，免江、淮光绪初年灾熟各项税粮。己丑，以齐东等州县水灾，拨山东库帑5万备赈。壬辰，加上皇太后徽号，颁诏覃恩有差。甲午，朝鲜庆贺归政，进方物，赉其国王及王妃缎匹。3月丙午朔，命侍讲崔国因充出使美日秘大臣。丁未，彭玉麟辞巡阅职。温谕慰留。濮州河决。癸丑，以布鲁克巴部长归化，予封号印敕。甲寅，拨黑龙江库帑2万加赈呼兰属灾民。丁巳，皇后祀先蚕。己未，再加上皇太后徽号。庚午，免云南被匪村寨钱粮。戊辰，上奉皇太后幸颐和园，阅水陆操。允阎敬铭回籍养病。夏4月戊寅，拨南漕10万石备山东赈。己卯，赈奉天、吉林灾民。辛卯，赏湖南按察使薛福成三品京堂，充出使英法义比大臣。懿旨发内帑银10万备山东赈。庚子，赐张建勋等331人进士及第出身有差。5月癸丑，停秋决。庚申，赈泸州火灾。6月丙子，岑毓英卒。丁丑，以王文韶为云贵总督。己卯，重修太和门。丁亥，赈周家口火灾。壬辰，永定河道缺，李鸿章举堪任之员。上疑于魁柄下移，予申斥。秋7月丁未，章丘河决。己酉，除贵州西良山额课。庚午，齐河决。辛未，沁河决。是月，赈莒州、沂水雹灾，周家口水灾，长安、西乡、鄜州水灾雹灾。赈云南昆阳、太和，安徽霍丘等州县水灾。8月乙亥，命李鸿章、张之洞会同海军署筹办芦汉铁路。丁亥，留新漕10万石备山东赈。壬辰，以四川水灾，捐款5万赈灾民。丁酉，天坛祈年殿灾。庚子，赈伊犁、绥定等处地震 Pg 667 灾。辛丑，免贵州被贼府州县卫未征并民欠税粮。9月壬子，重修祈年殿。赈温州等处风灾水灾。癸丑，免陕西各属前岁逋赋。赈咸宁等处水灾雹灾。乙卯，赈皋兰等处水灾。壬辰，长垣堤决，黄水浸入滑县。丙寅，谕定安等除东三省练兵弊习。丁卯，定明年祈谷暂于圜丘举行。冬10月乙亥，赈阳曲等处雹灾水灾。戊寅，设西安至嘉峪关电线。赈杭、嘉、湖属水灾。丁亥，以江、浙雨水为灾，各拨库储5万，并发内帑5万赈济。以张之洞订购机器，遽立契曰：赵切则之，嗣后凡创设之事，未先奏明，无亲举。己丑，拨武昌库处十万备湖北镇需。壬辰，召各省两司人专责奏事。 台湾设藩乱，副将刘朝岱等镇梅，敕刘铭传搅拌之。甲午，在拨浙江库处十五万赈杭、嘉湖灾。己亥，山东大寨河工合龙。壬寅，拨苏、皖镇捐余款修运河。镇绥德等属雹灾水灾。 十一月丙辰，允海军署请，户部遂拨二百万开办铁路。丁巳，召太冗员、山伏费。戊午，拨安徽曹哲营三万备安庆、宁国四州镇需。丙寅，浙江发长平仓谷、镇天台、仙居等处难民。 十二月壬申朔，免杭、嘉湖应征曹白梁并递丁税。甲戌，留山东曹米四万石备镇。丁丑，再拨武昌库处五万备湖北镇需。丁亥，山东喜止防曼口合龙。癸巳，申进办理捐款积弊。免云南匪扰村债钱粮。丁酉，免郑州、怀宁、卫氏等州县税粮。免仁和等县、杭、盐卫所粮课。是岁朝鲜入贡。十六年庚寅春正月壬寅朔，停盐业。辛酉，免直隶十三年。以前造刻。丁卯，遇本年万寿无庸告祭，停生殿礼，免各省文。五大员来京祝古。二月乙酉，张耀言统合山东河工需费二百八十八万有奇，命所司筹给。壬辰，台湾内山藩设求有敏等伏诛。是月，免余。P G六百六十八。林等州县十三年不复，除东川背水关田税粮，免文安、静海、霸州电伯不租及伯都那的课。闰二月壬寅，镇桂林各属火灾。己酉，命太仆寺卿张应环在总理各国事务衙门行走。乙卯，上奉皇太后谒东陵，免所过的额付十分之三。庚申，上林殿端会皇太子元寝。癸亥，至自东陵。乙丑，曾纪则卒巡与特事，谕李鸿章整顿北洋水陆军，定安等训练东三省兵。三月辛未，懿旨刘铭传帮办海军事务。西宁地震，正叙之。辛卯，乙二巡万寿，班昭天下，谈恩有差。乙未，训余杭、南湖。詹对番木撒拉拥诸与巴宗喇嘛结野番作乱，官军剿平之。夏四月庚寅，彭玉麟卒。庚戌，欲整顿土药税厘，命刚毅详查徐州土药出产及征税实额，严定整理章程。丁卯，赐五鲁等三百三十六人进士及第出身有差。五月己巳朔，日有食之。辛未，色冷而卒，以长庚为一厘。将军。丙子，以申泰为驻藏大臣。己卯，上谒大高殿祈雨。乙酉，御画舫斋月侍卫不赦，至壬辰皆如之。己丑，雨。祝文乡、沿河石坝、镇怀宁等县风灾。六月己亥朔，徙其东各州县兵和村民二千余户。丁未，开三姓金矿。戊申，以藏事平，颁给布鲁克巴部长敕印。自癸卯至己酉连祈晴。辛亥，近畿霪雨成灾，京师六门外增设粥厂，命拨京仓米15000石煮赈，并发内帑5万充赈需。壬子，永定河决口。癸丑，永北属土司章天锡谋逆，官军讨斩之。丁巳，拨奉天运京粟米，并留江北漕米，备天津灾赈。甲子，万寿节，御乾清宫受贺。秋7月乙亥，镇康土族乱，剿平之。诏责李鸿章堵合永定河决口。己卯，发帑5万两，大钱50万贯，米10万石，赈顺天各属灾。壬午，谕严惩领放赈款侵冒克扣。庚寅，分拨部库 pg 669 及海关银凡30万，济永定河工。癸巳，命翰林院侍读许景澄充出使俄德和奥大臣，道员李经方充出使日本大臣。赈湖北、广西、陕西、云南水灾。8月壬寅，再拨京仓米10万石备顺天赈需。乙巳，上诣醇亲王邸视疾。己酉，刘锦棠乞归，仍予假。壬子，以刘铭传擅兴商矿，章程纰缪，谕止之，予部议。丁巳，留漕米5万石，拨库帑10万，备山东赈。壬戌，以顺直水患，谕王公各府京旗庄田并减租。是月，免陕西、江西逋赋。赈陕西水灾雹灾，云南水灾，台湾风灾。9月乙亥，户部言禄米仓亏15万石，仓场侍郎兴廉、游百川下部议，寻并夺职。丙子，赈珲春、宁古塔潦灾。壬午，御史吴兆泰请停颐和园工程，予严议。永定河决口合龙。甲申，赈甘肃雹灾。壬辰，石埭会匪乱，剿定之。癸巳，拨部帑及仓米于顺天备赈。冬10月丁未，以刘坤一为两江总督兼南洋大臣。庚戌，曾国荃卒，赠太傅。辛亥，再拨京仓米5万石备顺天赈。免奉、直、鲁、豫商贩杂粮税捐。11月乙亥，赈湖南被水州县灾。乙酉，上奉皇太后临醇亲王邸视疾。丁亥，醇亲王薨，辍朝7日，上奉皇太后临邸视殓，皇太后赐奠，命王子镇国公载沣即日袭王爵。上成服，懿旨定称号曰皇帝本生考。己丑，懿旨赐谥曰贤。皇帝持服1年。12月壬子，懿旨晋封辅国公载洵入八分镇国公，镇国将军载涛不入八分辅国公。乙卯，醇贤亲王金棺奉移园寓，上送至适园。壬戌，缓南苑工程。甲子，免浙江各州县场光绪初年逋赋。17年辛卯春正月癸巳，四川雷波夷匪就抚。pg 670。2月癸卯，留海运漕米16万石备顺直春抚。己巳，御史高燮曾请举行日讲，诏以有名无实，不纳。辛亥，命李鸿章、张耀会阅北洋海军。刘景堂以忧去，以陶模为新疆巡抚。云南匪乱，献复明，陆劝献城讨平之。是月，免湖北、山西十三年以前拨赋。三月丁卯，御资遣难民归籍。己巳，皇后赐仙蚕。壬申，修宝坻，通冀诸州县河工。丁丑，命李鸿章督修关东铁路。庚寅，命沙克都灵察部会额尔沁额勘察哈巴河。辛卯，刘铭传以给免。夏四月丁酉，立淳贤亲王庙。丙午，复建祠。辛酉，移河。元产宫，上奉皇太后临幸赐赐谥。五月丁卯至庚午连雨。辛未，皇后公丧。壬午，镇清江等处风灾。是月，金鸡黄。总署以各省教案迭出，请敕办。谕曰：各国传教，载载条约，商民教士，各省当立为其身家。乃者，焚毁教堂，同时并起。鲜有匪徒不摇声势，各都抚其机制之，彼勿有所扰害。六月戊戌，预言击会匪。戊申，召会匪自首与密报匪首因，而击获者原免之。辛亥，王文韶奏诸父乱参将暴虎，巧加批，杀蛮囚路问人伏诛，编之以二十一寨救抚。秋七月癸未，以王文韶沿云南勐参、勐角、勐董土司划界。习珍，与勐定土知府韩忠邦宣抚使贤，土木韩荣高管理勐角、勐董，与土迁总准事习。已有张耀促。八月，任陈硕与乐亭齐如使勐兰四品清闲。癸巳，命奕匡。总理海军事务，定安、刘坤义相伴。己亥，世祖御制劝善要言。奕汉书陈，班行直省学官，朔望与盛昱广训一体宣讲。宝云促。癸丑，御将力敕营五，除积习，严禁拒劫包庇。九月癸未，免陕西钱税拨课。丙戌，初，与国来使，字同。P G六百七十一。至十二年以来，皆建于紫光阁。是月，得十八兰德卫士如番薯，旅以异地为言。至是，奥史毕格里本来，遂于晨光殿觐见。五子，云南北胜土周同改土归流。十月丁酉，免习，于次等处拨赋及其租。癸丑，照班婵娥。尔德尼忽必勒罕明年正月坐床，申泰，苏忽诺门罕往事，班纪。敕书征务。甲寅，与宋如游坐从寺文庙。 戊午，热河潮阳匪乱。提督叶志超、聂士成剿平之。十一月丁卯，以热河匪首秦禄，谕民间无论入会否，并许。自新，其自拔来归者诱之。乙亥，命户部侍郎崇礼、兵部侍郎、红军并在总理各国事务衙门行走。己卯，海运舱火。甲申，乙。旮旯庆奇匪乱，拨库躺三万镇抚之，镇汉口火灾。十二月丙申，免河南光绪初年拨赋。乙巳，镇热河被匪灾。 戌。戊申，申谕内务府准节用费。是冬，免浙江、陕西本年民欠税粮。18年壬辰春正月丁亥，浚运河。辛卯，拨库帑5万于热河，赈敖罕、奈曼两旗蒙古。癸丑，英兵入坎巨提，回部头目逃避色勒库尔，赈抚之。3月庚申，阎敬铭卒。夏4月己酉，葬醇贤亲王。是月，台湾内山番社作乱，剿平之。5月甲子，阳江匪乱，首逆谭运青伏诛。庚午，祈雨。辛未，赐刘福姚等317人进士及第出身有差。乙亥，合肥等州县旱蝗，赈之。是月，上林、宾州匪首莫自闲等伏诛。6月庚寅，祈雨。丙申，雨。壬寅，命编修汪凤藻充出使日本大臣。闰6月己未，永定河决。庚申，赈汾州及归绥七旱灾。甲子，留江苏江北河漕各5万石于顺直备赈。丙寅，阿克达春 pg 672 以奏对失辞，罢山西巡抚。丁丑，以近畿水灾，拨部帑10万备赈。庚辰，恩承卒。是月，京畿蝗。秋7月辛丑，发库帑10万备云南各属赈。壬寅，河南蝗。癸丑，谕唐炯整顿铜运。8月丙寅，命奎焕与英使保尔议印藏商约。甲寅，命福锟为体仁阁大学士，麟书协办大学士。留山东新漕备赈。9月庚寅，拨江北漕米5万石备镇江各属赈。己亥，福建德化匪首陈拱伏诛。壬寅，免陕西前岁民欠钱粮。10月乙卯朔，留江南漕米3万石备江宁诸县赈。庚申，醴陵匪首邓海山伏诛。己巳，赈莎车水灾。免直隶通州等处粮租杂课。11月乙酉朔，免直隶通州等处逋赋。辛卯，赈台湾等处潦灾。辛丑，谕李鸿章、孙家鼐等察赈，被灾州县有玩视民瘼者，严劾以闻。壬寅，免江苏各州县卫逋赋。庚戌，发库帑10万赈太原等属水旱霜雹灾。癸丑，发内帑2万赈顺直各属灾民。12月乙卯朔，诏王大臣承办皇太后六旬庆典，会同户、礼、工部、内务府博稽旧典，详议以闻。丙寅，召刘锦棠来京。丁卯，再发京仓米4万石，赈顺天灾民。乙巳，懿旨，办理庆典，一切撙节，内外臣工例贡免进献。特颁内帑赈济顺直灾区，每岁准此，畀顺天府、直隶总督永济穷黎。每省各赏银2万，自明年甲午始，俱发内帑畀各省疆吏散给之。谕已故贝勒那尔苏为僧格林沁孙，惓念前劳，追封亲王，后不得援例。丙子，赏徽宁池太广道杨儒四品京堂，充出使美日秘大臣。是岁，朝鲜入贡。19年癸巳春正月乙酉朔，诏以明岁皇太后六旬圣寿，今年举行恩科乡试，翌年举行甲午恩科会试。丙戌，免长洲等州 pg 673 县冬漕米石。己亥，免长沙等州县逋赋。甲辰，诏明年应来京驻古蒙古语内扎萨克王、公、台吉等，除有年班外，俱止来京。 癸丑，以口外戚及大同等府灾，命职，禁免收运商粮税，拨布躺十万镇之。二月戊午，留江苏曹米五万石备镇安州等处。戊辰，建德。使巴兰德于陈光殿。 癸酉，留金饷五万镇陕西北山等处灾民。三月辛卯，命以两斛曹米六万余石便价镇山西灾。夏四月丙子，齐秦。己卯，以阿拉善扎萨克和硕亲王多罗。特色人游牧连年荒旱，班躺三万镇之。五月乙酉，北兴仓火。乙未，以伊克昭蒙长扎萨克固山备。子扎纳吉尔地游牧连年荒旱，班躺一万镇之。 六月乙卯，命执沈则保京小天文，医理、博士、数学及贤。余堪舆者，上知内务府。 戊午，拨部讨三万备镇李陵等处灾。庚申，建德始生科于城光殿。癸亥，齐秦。丁卯，普安匪首刘、晏妃等伏诛。癸酉，京师雨灾，诏于六门外等六处各设粥厂，拨京仓米万石充镇。乙亥，再拨奉天粟米，将南北草米备顺直。正戌，永定河决，南北汛并溢。丙子，免安徽积年不复，祭乾。山等县尉钱欠下粮。秋七月甲申，遇顺天府平跳。甲辰，晋冀蓟辽见萧、遇遣，旧时平民归籍。八月辛亥，赐顾总督岑国权孙广汉四五品京堂，除华侨海。 进，自今商民在外洋，无问酒暂，盖许回国置身置业，其经商。初阳亦听之。丁卯，采购奉、豫、鲁省杂粮分备顺直镇。九月癸未，山东节流新曹六万石镇兵河州县灾民。在播江。 南北草米十万石改折，复留江苏草米八万石充镇顺直，分半给之。癸卯，发京仓米三万石镇顺天。是月，免陕西各属拨赋给。额赋。 P G六百七十四。冬十月己酉朔，修太仓四周陷海塘。壬子，赏四川布政使。公赵院三品京堂，充出使英法一笔大臣。己未，命户部岁纳内。 务府银五十万。乙丑，免通州等处粮赋。十一月己丑，升司前之境，有销毁改注货载运者，所司访。及言置之。戊子，甘肃、新疆地震。辛卯，命许正一与李鸿章会勘永定河。 甲午，免大兴等县秋税。十二月辛亥，命吏部侍郎徐用仪在军机大臣上学习行走。壬子，召京察言考核。戊午，除内地人民出海境。辛酉，镇安、仁义灾。壬戌，免规划等期租赋。 丁卯，免乌拉补冬猪。壬申，拨京东仓米五万石备顺天春镇。癸酉，刑部奏阁员周福清。余考官图赐韩通关节，拟杖流，改斩监候。二十年甲午春正月己卯朔，一指六旬庆辰，晋封非平民。号，增恭亲王护卫，奕劻晋封亲王，醇亲王载沣等赏赉有差。自中外大臣、文武大员、蒙古王公等以次恩锡。丙申，许振祎会勘永定河工程，命与李鸿章会筹。允岁增修费40000，并拨部帑300000充经费。己亥，库车地震。免镇、迪各属逋赋。庚子，重申科场禁例。辛丑，免鄂伦春贡貂。壬寅，滇缅续约成。2月辛亥，诏殿廷考试阅卷大臣公慎校取勿滥。浚通惠河，筑闸坝。甲子，命李鸿章阅海军。甲戌，禁州县非时预征及滥用非刑。允许振祎请，卢沟桥置河防局，仿裘曰修成法，设浚船120艘。3月戊寅朔，日有食之。谕疆吏毋滥保属官。戊子，诏停秋决。是春，免新疆各属逋赋，云南各属额赋杂课。夏4月戊申，韶州南雄匪乱，剿平之。己酉，溆浦匪首谌北海伏诛。甲寅，大考翰、詹，擢文廷式等六人一等，余升黜有差。辛酉，见义使巴尔迪等于承光殿。辛未，赐张謇等300 PG675 11人进士及第出身有差。壬申，谕直省清理京控积案。5月丁亥，以畿辅多盗，谕严捕务。戊子，诏驻藏办事大臣、帮办大臣3年任满得请觐，著为令。丁酉，初，朝鲜以匪乱乞师，李鸿章檄提督叶志超、总兵聂士成统兵往。上虑兵力不足，因谕绥靖藩服，宜图万全，尚须增调续发，以期必胜。壬寅，除免江苏海运漂没漕粮。乙巳，召刘铭传来京。裁鄂伦春总管，升布特哈总管为副都统。6月己酉，诏停道、府捐。癸丑，京师霪雨，祈晴。乙卯，见日使小村寿太郎于承光殿。戊午，命翁同龢、李鸿藻与军机、总署集议朝鲜事。壬戌，停海军报效。乙丑，谕湖南京漕折价，备顺天赈。向有济荒经费，亦报解存储。皆自今岁始，岁以为常。丁卯，命南澳镇总兵刘永福赴台湾。戊辰，召刘锦棠来京。辛未，上二旬万寿，御殿受贺筵宴。命徐用仪为军机大臣。壬申，诏免出使日本大臣汪凤藻回国。秋7月乙亥朔，日本侵朝鲜，下诏宣战。戊寅，命李瀚章毁南海举人康祖诒所著书。己卯，谕遣道员袁世凯往平壤抚辑。丙辰，命台湾布政使唐景崧、南澳镇总兵刘永福助邵友濂筹防。辛巳，谕李鸿章扩充海军，慎选将才，精求训练，通筹熟计以闻。乙酉，免宾川等州县田租。丙戌，敕神机营兵防近畿，驻通州，旋移南苑。戊子，命端郡王载漪、敬信练旗兵，以满洲火器营、健锐营、圆明园八旗枪营暨汉军枪队充选。载漪寻管神机营。谕停不急工程。允吴大澂请，统湘军赴朝鲜督战。丁酉，赈会同、会乐二县灾。己亥，命叶志超总统驻平壤诸军。敬信、汪鸣銮均在总理各国事务衙门行走。癸卯，重订中外保护华工约。8月丙午，吴大澂督军出关，自请帮办海军，不许。丁未，始释奠于先师。己酉，刘锦棠卒。戊午，上皇太后徽号，颁诏PG 676覃恩有差。壬戌，李鸿章以师久无功，褫三眼孔雀翎、黄马褂。丙寅，懿旨发内帑300万备军需。命四川提督宋庆帮办北洋军务。丁卯，命承恩公桂祥统率马步各营往驻山海关。戊辰，奉天援军统领高州镇总兵左宝贵及日人战于平壤，败绩，死之。己巳，命吴大澂军驻乐亭。庚午，懿旨，六旬庆辰停止颐和园受贺。拨京仓米3万石赈顺天各属水灾。9月甲戌朔，懿旨起恭亲王奕直内廷，管总署、海军署事，并会同措理军务。乙亥，命宋庆节制直、奉诸军。罢叶志超总统。丁丑，谕在籍提督曹克忠募津勇驻山海关。召王文韶来京。调黄少春为长江水师提督。庚辰，命兵部侍郎王文锦等办理团练。辛巳，免陕西咸宁等处旱荒田赋。壬午，海军副将邓世昌及日人战于大东沟，死之。癸未，召张之洞来京。丁亥，赈瑞昌等县潦灾。戊子，以临敌溃散，罢叶志超、卫汝贵统领，以聂士成统两军。庚子，日兵渡鸭绿江。辛丑，陷九连城。壬寅，命长顺率吉林军往奉天助剿，丰绅统三省练军防东边。冬10月甲辰朔，谕裕禄饬金州战备。乙巳，命提督唐仁廉募勇20营，会定安、裕禄防剿。丁未，诏山西各省入卫。戊申，诏恭亲王督办军务，各路统帅听节制。命王大臣等分办巡防、团防，广西按察使胡燏棻驻天津督粮饷，许专奏。召刘坤一来京，以张之洞署两江总督兼南洋大臣。宁夏镇总兵卫汝贵以临敌退缩，褫职逮问。己酉，命翁同龢、李鸿藻、刚毅并为军机大臣。壬子，日人陷金州，副都统连顺弃城遁。徐邦道及日人战，败绩。丙辰，赈东省滨河贫民，并拨帑抚恤。丁酉，各国使臣呈递国书，贺皇太后六旬万寿，上见之于文华殿。壬戌，日人陷岫岩州，丰升阿、聂桂林皆弃城走。额勒和布、张之万罢军机。定安以临敌无功，夺钦差大臣、汉军都统，暂留办东三省练兵。依克唐阿以督兵畏葸褫职，戴罪图功。丁卯，PG677，日人袭旅顺船坞，总办龚照兴遁烟台，黄仕林、赵怀业、卫汝成继之，徐邦道与张光前、姜桂题、程允和奔复州依宋庆。谕李秉衡严防威海。吴大澄请自任山海关防务，并俟各军会合，规复朝鲜。谕曰：“临事而惧，古有明训。切勿掉以轻心，致他日言行不相顾。”以旅顺失守，责李鸿章调度乖方，褫职留任。壬申，夺丁汝昌海军提督，暂留任。宋庆自请治罪，特原之。诏各路将帅严约束，禁扰累民间，犯者立正军法。褫叶志超职。11月癸酉朔，褫龚照兴职，寻逮问。己卯，以金州陷，褫副都统连顺职，程之伟并褫职，赵怀业逮京治罪。庚辰，懿旨恭亲王奕复为军机大臣。辛巳，免顺直被水州县额赋。丙戌，日本陷复州。戊子，日本兵集金、复二州。谕宋庆率诸军决战。丰升阿、聂桂林自岫岩奔析木城，闻敌至，师复溃，日人取析木城。以程文炳为陆路提督。己丑，宋庆及日人战于海城，败绩，退保田庄台。庚寅，依克唐阿及日人战于凤凰城，侍卫永山死之。命荣禄在总理各国事务衙门行走。壬辰，丰升阿、聂桂林逮问。癸巳，逮叶志超、丁汝昌治罪。戊戌，褫提督程允和、张光前、总兵姜桂题职，俱留营效力。12月癸卯，停是月紫光阁、保和殿筵宴。褫提督卫汝成职，逮问。甲辰，御史安维峻以论李鸿章，坐妄言褫职，戍军台。命刘坤一为钦差大臣，关内外各军均归节制。褫提督黄仕林职，逮问。壬子，命张荫桓、邵友濂以全权大臣往日本议和，寻召还。丙辰，拨江苏漕米12万石备顺直春赈。丁巳，章高元及日人战于盖平，败绩。奉军复战，提督杨寿山死之，城陷。辛酉，懿旨，刘坤一驻山海关筹进止。趣吴大澄率师出关，会宋庆进剿。以近畿米贵，运豫、鲁杂粮平粜。癸亥，卫汝贵处斩。甲子，命宋庆、吴大澄襄办刘坤一军务。乙丑，再拨京仓，PG678，米3万石备顺天春赈。己卯，日本陷荣成。庚午，命王文韶襄办北洋军务。是岁，朝鲜入贡。PG679，卷第24，本纪第24。德宗本纪二。21年乙未春正月癸酉朔，停筵宴。乙亥，日兵寇威海。丁丑，我海军与战于南岸，败绩。己卯，吴大澄始出关视师。辛巳，威海陷，守将戴宗骞死之。改命聂士成统兵入关。丁亥，诏责李鸿章。庚寅，刘公岛陷，水师熸，丁汝昌及总兵刘步蟾死之。谕张之洞、松椿防海、赣、清江水陆要冲，保清、淮通运。辛卯，授李鸿章为头等全权大臣，使日本人臣见各国。使臣于文华殿。陶模沿喀什噶尔、莎车、和田等属户民，因印度部收买为奴，应由公甲赎放，从之。丙申，叶志超、公赵新聚论斩。己亥，日本陷文登、宁海、赴烟台。宋庆等及日人，战于太平山，败绩，走。二月乙巳，宋庆、吴大邓败日人于亮甲山，参将刘云贵。守备赵云旗战死。镇景州，宁远灾民。丁未，命聂士成总统经。孤海口防军。乙酉，日兵保辽阳、长顺，唐人联及却之。庚戌，日兵陷牛庄，吴大邓退走，日人遂袭营口。癸丑，马玉坤败日人于田庄台。甲寅，复战，败绩。丙辰，日兵陷田庄台。吴大 邓奔景州，宋庆退双台。丁巳，以吴大邓师徒挠败，切责之。戊午，攻亲王等奏撤海军属。免上元、江宁等处，淮安等未赴。可 正值利水灾。庚申，奉神机迎兵助洗风口。癸亥，命吴大、邓解军务帮办来金、襄、鄂诸军，以卫光韬领之。乙丑，拨库镗。P G 六百八十。 十万家镇冀州等处灾民。戊辰，知州徐庆章及民团固守辽阳，命御路骑饷械。己巳，镇玉田、滦州、乐亭水灾，日人居积里。 洪章，弹伤其甲。庚午，日人犯澎湖。三月，人申硕命吴大邓回湖南巡抚任。癸酉，祭杨高嘉止。防河决。乙亥，日兵陷澎湖。戊子，敕提督蒋锡遗址，逮问。 癸巳，命郭宝昌随同刘坤一半防务。己亥，李鸿章与日本全权。伊藤博文、陆奥宗光马关会议。和约成，定朝鲜为独立自主国。割辽南地、台湾、澎湖各岛，偿军费二万万，增通商口岸，任 日本商民从事工艺制造，暂行驻兵威海。夏四月戊申，拨京仓米十倍顺天平条。己酉，天津海议。王文韶自请罢斥，不许。谕曰：非常灾异，我君臣为当休审。涕泪以米天灾。甘肃撒回叛，现循化，雷震碗饺之。庚戌，命道员连芳、武廷芳赴烟台与日本换约。乙卯，谕约和。约定义：廷臣交张卫的不可弃，费不可偿，当人废约决战。 其言故初忠愤，而未悉朝廷苦衷。自仓卒开信，战无一胜。近者，情势易迫，北可逼辽，沈，南可犯击江。沈阳为陵寝重地，今 师则宗社攸关。况此为以养念余年，使徒欲有今，渺功何堪自问。加以天心示警，海啸成灾，战守更难措手。一和一战，两害兼全，而后幡然定计。其万难情事，言者所谓吉祥，而天下 臣民皆当共量者也。资将批准定约，特宣示前后办理缘由。我君臣为其艰苦一心，痛除积弊。戊午，谕军机大臣及诸臣公，和局已成，勿再论奏。留山东运粮10万石备宁河等处赈。命裕禄接济宁、锦等属赈需。己未，赏前宿松县知县孙葆田五品卿衔。辛酉，达赖喇嘛受戒毕，赉哈达、念珠等物。癸亥，拨湖北漕米3万石，备宁、锦等属赈。乙丑，京师平粜。命李经方为台湾交地全权委员。丙寅，赐骆成骧等282人进士及第出身有差。丁卯，召唐景崧来京。PG 681。5月辛未朔，赈临漳等县水灾。庚辰，蒋希夷论斩。乙酉，见俄使喀希尼、法使施阿兰于文华殿。壬辰，日本归我辽南地。丁酉，免湖南新化、云南阿迷、保山、昆明上年被灾田赋。赈长武等县水灾雹灾。庚子，唐景崧休致。闰5月辛丑朔，拨山东库帑2万助赈奉天。壬寅，抚恤江、浙运漕稽候船户万余人。甲辰，大学士福锟致仕。乙巳，命直隶提督聂士成总统淮军驻津、沽，江西布政使魏光焘总统浙军驻山海关，四川提督宋庆总统毅军驻锦州，俱听北洋大臣调度。癸丑，吴大澂罢。戊午，予惠潮嘉道裕庚四品京堂，充出使日本大臣。丁卯，谕曰：“近中外臣工条陈时务，如修铁路，铸钞币，造机器，开矿产，折南漕，减兵额，创邮政，练陆军，整海军，立学堂，大抵以筹饷练兵为急务，以恤商惠工为本源，皆应及时兴举。至整顿厘金，严核关税，稽察荒田，汰除冗员，皆于国计民生多所裨补。直省疆吏应各就情势，筹酌办法以闻。”6月甲戌，孙毓汶以疾免。丁丑，赈热河饥民。乙酉，军机大臣徐用仪罢。以麟书为武英殿大学士，昆冈以礼部尚书协办大学士。命钱应溥为军机大臣，翁同龢、李鸿藻均兼总理各国事务衙门行走。戊子，赈钟祥等处水灾。秋7月甲辰，沁河决。乙巳，荥泽河决。丁未，召李鸿章入阁办事，授王文韶直隶总督兼北洋大臣。戊申，赈商州、清涧等处水灾雹灾。己酉，予宋儒吕大临从祀文庙。寿张、齐东河决。丰升阿遣戍军台。戊午，赈镇安等县水灾。辛酉，江西巡抚德馨有罪褫职。色勒库尔地震。壬戌，以回众猖獗，褫总兵汤彦和职，杨昌濬、雷正绾并褫职留任。丁卯，已革提督黄仕林论斩。8月壬申，赈富川、容县水灾。丙子，赈阶、文、西宁等州县水灾。己卯，四川总督刘秉璋以不能保护教堂褫职。丙戌，PG 682。命工部郎中庆常以五品京堂充出使法国大臣。癸巳，免云南威远被灾田赋。9月庚子，赈梧州府属火灾。留山东新漕备滨河诸县灾赈。乙巳，留湖北冬漕3万石备钟祥等县赈需。丁未，丁未，命魏光焘统军援甘肃。戊申，免望都差徭，及退出圈地额赋五成，著为令。己酉，免陕西前岁民欠，暨华州开渠占地钱粮。壬子，见英使欧格讷于文华殿。乙卯，赈甘肃被扰各地难民。戊午，赈临湘蛟灾。拨帑3万购仓谷，备常德、衡州旱灾。壬戌，见荷使克罗伯于文华殿。癸亥，命宗人府府丞吴廷芬兼总理各国事务衙门行走。丙寅，后藏班禅额尔德尼来京谒陵，进方物。揭阳、潮阳、普宁等县地震。10月辛未，杨昌濬罢，以陶模署陕甘总督。辛巳，李鸿章与日使互换归辽条约。甲申，长麟、汪鸣銮并以召对妄言褫职。己丑，初设新建陆军，命温处道袁世凯督练。丙申，免江川被灾田赋2年，赈鹤庆等州县水旱灾。11月乙酉朔，山东赵家口合龙。丁未，免盛京被淹官庄额赋。戊申，留河南漕折8万备内黄等县工赈。己酉，以湖北布政使王之春充俄皇加冕贺使。庚戌，免奉天被兵各属旗民2年田赋，并积年逋赋。癸丑，刘永福免。癸亥，甘肃提督李培荣以赴援西宁逗留褫职。乙丑，调董福祥为甘肃提督，仍总统甘军，前敌诸将均归节制。赈保山蛟灾。12月戊寅，寿张决口合龙。庚辰，拨库帑6万备湖北春赈。癸巳，改命李鸿章使俄，邵友濂副之。是月，免陕西前岁逋赋、奉天上年苇税及官庄税粮。赈盛京、萍乡灾。发帑各10万，赈湖南、云南、陕西各属灾。22年丙申春正月丙申朔，停筵宴。丁酉，以特遣李鸿章使俄，谕止邵友濂、王之春毋往。己亥，赈长沙各府水旱灾。PG683。乙卯，见各国公使于文华殿。庚申，命冯子材仍回广东督办钦、廉防务。2月庚午，移塔尔巴哈台额鲁特领队大臣驻布伦布拉克，伊犁察哈尔营领队大臣驻博罗塔拉。壬申，始议邮政与各国联会。开龙州铁路。刘铭传卒。丁亥，户部火。3月戊戌，额勒和布致仕。癸卯，开杭州商埠。丁未，命王文韶、张之洞督办卢汉铁路。辛酉，回匪窥珠勒都斯。癸亥，命董福祥驻西宁，专任剿抚，魏光焘还驻河州，寻命回陕西巡抚任。夏4月壬申，五台山菩萨顶灾。乙亥，免昆明、丘北被灾夏粮。辛巳，命荣禄往天津阅新建陆军。戊子，授昆冈体仁阁大学士，荣禄以兵部尚书协办大学士。5月丁酉，谕李秉衡查州县粮赋，浮收者核减之。免恩安被灾额赋。辛丑，郑州文庙灾。是月，上数奉皇太后临醇王邸视福晋疾。癸卯，醇贤亲王福晋叶赫那拉氏薨，辍朝11日。上奉皇太后临邸视殓，越日复往奠祭。懿旨，醇贤亲王福晋薨逝，应称曰“皇帝本生妣”。乙巳，上成服。壬子，免安徽历年逋赋。甲子，缓鄂伦春牲丁进貂贡。6月丙寅，谕奎顺抚恤青海蒙民。丁卯，河决利津。戊辰，免浙江历年各场积欠灶课盐课。庚午，赈浙江风灾。壬申，醇贤亲王福晋金棺奉移，上躬诣临送。甲戌，上奉皇太后如醇王园寓临奠福晋金棺。己卯，谕整顿长江水师。壬午，命裕禄兼充船政大臣。丙戌，松潘番乱，官军剿平之。丁亥，允王大臣请，神机营练兵处仿西制练兵。辛卯，永定河溢。是月，赈大东沟海溢灾，安徽、湖北蛟灾。秋7月甲午朔，日有食之。丁酉，顺天东南各属水，命孙家鼐等速筹赈需。乙巳，留南漕10万石于天津备赈。PG 684。8月乙丑，以关内外回匪渐平，谕陶模、董福祥安辑降众，搜捕余匪。己巳，川军剿瞻对，迭克要隘，进逼中瞻。庚辰，谕鹿传霖：“瞻对用兵，乃暂时办法。事定后仍设番官否，当再审详。不得因此苛责喇嘛，转生他衅，慎勿鲁莽而行。”己丑，谕刑部讯狱应速结，毋任延宕。壬辰，禁各省滥用非刑。9月丙申，福锟卒。免陕西前岁逋赋。己亥，东陵虫灾。丙午，赏盛宣怀四品京堂。先是，王文韶、张之洞请立招商轮船总公司，举盛宣怀督办。至是，旨下，并准专奏。大学士张之万致仕。丁未，见德使海靖、比使费葛于文华殿。庚戌，命李鸿章在总理各国事务衙门行走。癸丑，李秉衡言勘明黄河尾闾，拟由旧黄河东岸挑浚新河，仍导归旧河入海。谕以大举兴办，务期一劳永逸，以副委任。是秋，赈河南、奉天、湖北、安徽、山东、山西、吉林、黑龙江水灾，湖南蛟灾，及陕、甘水灾雹灾，新疆蝗灾雹灾，广东洋面风灾。冬10月壬戌朔，赈湖北江、汉水灾。癸亥，办河州冬赈。甲子，增设苏州、杭州、沙市、思茅四关。丙寅，谕陶模选廉明贤吏，和辑汉、回，偶有争执，专论是非，准情理以剂其平，并分别抚恤被兵区域。论平回功，予董福祥骑都尉世职，授陶模陕甘总督，饶应祺新疆巡抚，予奎顺、魏光焘优叙，其余甄叙有差。甲戌，永定河决口合龙。戊寅，定朝鲜设领事，不立条约，不遣使，不递国书，以总领事一人驻其都城。庚辰，命左都御史杨儒充出使俄奥荷大臣，道员罗丰禄充出使英义比大臣，黄遵宪充出使德国大臣，伍廷芳充出使美日秘大臣。癸未，免武清等州县秋赋杂课。乙酉，赈华州等处水灾。己丑，以徐桐为体仁阁大学士，李鸿藻以礼部尚书协办大学士。11月戊申，冬至，祀天于圜丘。己酉，免朝贺。辛亥，PG 685。免河、洮等处被灾赋课。丁巳，命工部侍郎许景澄充出使德国大臣。是月，赈山东、四川水灾。12月乙丑，初，鹿传霖屡奏瞻对宜剿，拟收回后改设汉官。上虑失达赖心，命鹿传霖、文海等详议。至是，疏陈瞻民向化、藏番震慑各情。因谕剀切劝导达赖，期于保藏、保川两无窒碍。赈四川东乡等属灾。丙子，免辽阳各村屯粮赋，绥德等州县逋粮。23年丁酉春正月辛卯朔，停筵宴。丁酉，免山东光绪初年逋赋。辛亥，留湖北漕米充工赈。乙卯，见美、法、英、德、荷、比、俄、义、日本及日、奥诸国公使于文华殿。2月壬戌，命户部侍郎张荫桓使英。庚午，河决历城、章丘。己卯，命崇礼、许应骙在总理各国事务衙门行走。3月癸巳，诏汰冗兵。甲辰，懿旨发内帑10万赈四川，5万赈湖北，并以库帑10万加赈四川夔、绥、忠三属。辛亥，免铜仁、青溪被水田赋。丁巳，初设海参崴委员。夏4月乙亥，李秉衡奏减山东钱漕。5月丙申，诏棍噶札拉参胡图克图嘉木巴图多普准转世为八音沟承化寺胡图克图。甲辰，张之万卒，赠太保。丁未，上诣本生妣醇贤亲王福晋园寝，周年释服。壬子，予吕海寰四品京堂，充出使德、荷二国大臣。6月己卯，赈崇阳等县水灾。是夏，见奥使齐干、俄使乌尔他木斯科、英使窦纳乐、日使矢野文雄于文华殿。秋7月庚寅，李鸿藻卒。丙申，命廖寿恒在总理各国事务衙门行走。辛丑，复故陕西固原提督雷正绾原官。甲辰，免岷州卫24寺进骡，并展缓马贡。甲寅，平遥普洞村山陷入地中。PG 686。8月己巳，靖西地震。壬申，命翁同龢以户部尚书协办大学士。癸未，弛科布多札哈沁宝尔吉矿禁，许蒙、汉民人开采。乙酉，以鹿传霖于德尔格忒土司措理失宜，罢改土归流议，释土司昂翁降白仁青暨其家属，仍回德尔格忒管土司事。9月戊子，鹿传霖罢。己丑，命德尔格忒撤兵。戊戌，见挪威使柏固于文华殿。甲辰，达赖喇嘛请还瞻对地，谕恭寿等会商以闻。丙午，利津决口合龙。乙卯，复故陕甘总督杨昌濬官。是秋，赈陕西雹灾水灾，湖南北、江西、广东、安徽、云、贵水灾，新疆蝗灾。10月戊午，广西巡抚史念祖坐事褫职。壬申，曹州匪戕害德国教士，命李秉衡察勘之。戊寅，德以兵轮入骄傲。壬午， 勉乐亭等州县被灾而覆。是月，镇广东风灾，陕西雹灾，湖南、江南水灾。十一月辛卯，拨江北草米三万石，备徐、海各属镇。甲午，赵霸三詹改土归刘义，仍立达赖喇嘛。辛丑，欲安抚江苏各属。 鸡鸣。丁未，因使窦那勒入见。癸丑，冬至，祀天于环丘。甲寅，免朝贺。昭乌达蒙其匪平。十二月甲子，励精河决。己巳，免安州烙地租。乙亥，三。 沿野番旧府，改设土千户，立八堂。罢朱窝、张古两土司归刘。乙午寅，诏各省保护教堂教室，免狄道、巴彦荣阁等处而覆。二十四年戊戌春正月乙酉朔，日有食之。元旦寿礼改于干。 清宫，廷宗亲宴。戊子，诏各省大例定一筹饗练兵，速复以文。庚寅，定经济特科及岁举法，命众外保健堪与特科者。乙未，免建水备汉夏粮。己酉，建各国公使于文华殿。壬子，免时平。 昆明夏粮。二月甲子，命廖寿恒在军机大臣上学习行走。丙寅，免亲。P G六百八十七。海阿里克番卒马共营。乙巳，留江北草米一万石镇徐州灾。丁丑，命神机营选练先锋队。庚辰，诏五科改试枪炮，停默写武。金。三月丁亥，诏立义仓。戊子，俄十八部罗浮进见。乙巳，除兴化背水而覆。是月，开直隶北戴河至秦皇岛、湖南岳州、福建三斗澳口岸。闰三月乙卯，召张之洞来京。丙辰，临书促。庚申，已得。人入即墨文庙，毁圣贤像，下总署查问。乙丑，临攻亲王底事。己 甲戌，上弑皇太后幸外火器营教场、岳火器、建瑞、神机。三营及武圣兴队操，凡三日。丁丑，以湖北沙市焚毁教堂、御。张之洞回任。续镇徐、海灾。戊寅，建德亲王亨利于玉兰堂。己卯，还宫。免新兴被汉而复。庚辰，建法始必胜于文华殿。壬午，安徽凤、颍四灾。是春，以胶州湾租界于德意志旅顺口、大连湾、辽东半岛租界于俄罗斯。夏四月壬辰，恭亲王奕薨，辍朝五日，素服十五日，临。抵次殿。 懿旨特誓曰：中守卫员请增设丁护，每祭祀观经礼之。孙贝勒普为席。甲午，懿旨，宫中亲王公在社稷，应配享太庙。诏中外臣工当法宫中亲王，各书中捆，共计时间。己亥，授荣。 陆为文渊阁大学士，刚毅为兵部尚书协办大学士。乙巳，诏定。国事、御、中外大小诸臣，自王公至于士庶，各宜发愤为雄，以圣贤义礼之学植其根本，兼博采析学之切实事者，实力讲求，以成通达计变之才。京师大学堂为行省倡，尤应首先举办。军机大臣、王大臣妥速会议以闻。丙午，诏各省立商务局。赐夏同龢等342人进士及第出身有差。己酉，翁同龢罢。选派宗室王公出洋游历。近支王、贝勒等，上亲察之；公以下及闲散人员，由宗人府保荐。召王文韶来京。裁督办军务处。PG 688。庚戌，召见工部主事康有为，命充总理各国事务衙门章京。辛亥，前藏达赖喇嘛贡方物。5月癸丑朔，诏陆军改练洋操，令营弁学成者教练，于北由新建陆军，于南由自强军派往。各疆臣限六阅月，举并饷练兵及分驻地，妥议以闻。其军械枪炮，各省机器局酌定格式，精求制造。甲寅，赈栖霞火灾。丁巳，诏自下科始，乡、会、岁、科各试，向用四书文者，改试策论。命孙家鼐以吏部尚书协办大学士，王文韶以户部尚书为军机大臣兼总理各国事务衙门行走。授荣禄直隶总督兼北洋大臣。庚申，趣盛宣怀芦汉铁路刻日兴工，并开办粤汉、宁沪各路。甲子，诏以经济岁举归并正科，岁、科试悉改策论，毋待来年。丁卯，诏立京师大学堂，命孙家鼐管理。赏举人梁启超六品衔，办理译书局。戊辰，诏兴农学。谕曰：振兴庶务，首在鼓励人才。各省士民著有新书，及创新法，成新器，堪资实用者，宜悬赏以劝。或试之实职，或锡之章服。所制器给券，限年专利售卖。其有独力创建学堂，开辟地利，兴造枪炮厂者，并照军功例赏励之。辛未，免禄劝被水田粮。癸酉，诏八旗两翼诸营，均以其半改习洋枪、抬枪。以奕劻等管理骁骑营，崇礼等管理护军营。甲戌，诏改直省各属书院为兼习中西学校，以省书院为高等学，郡书院为中等学，州、县书院为小学。其地方义学、社学亦如之。乙亥，命裕禄为军机大臣。丙子，谕各省州县实力保护教堂。丁丑，命三品以上京堂及各省督抚、学政举堪与经济特科者。颁士民著书、制器暨创兴新政奖励章程。命中外举制造、驾驶、声光化电人才。戊寅，诏各省保护商务。免海康、遂溪上年被灾额赋。赈长安等州县水灾雹灾。6月癸未朔，诏改定科举新章。丙戌，赈徐、海灾。己丑，诏颁张之洞著《劝学篇》，令直省刊布。命康有为督办官报。壬辰，PG 689。命荣禄会同张之洞督办芦汉铁路。郁林、梧州土匪、会匪相结为乱，陷容、兴业、陆川三县，官军剿平之。丙申，饶应祺进回部贡金。丁酉，命翰詹、科道轮班召对。部院司员条列时事，堂官代陈。士民得上书言事。设矿务铁路总局于京师，王文韶、张荫桓专理之。庚子，湖南设制造枪炮两厂。辛丑，赈宁羌火灾，洵阳等县水灾雹灾。癸卯，命伍廷芳赈古巴华民。乙巳，谕曰：时局艰难，亟须图自强之策。中外臣工墨守旧章，前经谕令讲求时务，勿蹈宋、明积习，训诫谆谆。惟是更新要务，造端宏大，条目繁多，不得不广集众长，折衷一是。诸臣于交议之事，当周谘博访，详细讨论。毋缘饰经术，附会古义，毋胶执成见，隐便身图。倘面从心违，致失朝廷实事求是本旨，非朕所望也。朕深惟穷变通久之义，创建一切，实具万不得已之苦衷。用申谕尔诸臣，其各精白乃心，力除壅蔽，上下一诚相感，庶国是以定，而治道蒸蒸矣。谕南北洋大臣筹办水师及路矿学堂。谕各省广开通商口岸。命黄遵宪以三品京堂充驻朝鲜大臣。是夏，广东九龙半岛、山东威海卫俱租借于英吉利。秋7月甲寅，诏停新进士朝考，并罢试诗赋。赈奉天被贼各县灾。丙辰，诏于京师设农工商总局，以端方、徐建寅、吴懋鼎督理，并加三品卿衔。命出使大臣设侨民学堂于英、美、日本各国。丁巳，河决山东上中游，济阳等六县同时并溢。己未，诏定于9月15日奉皇太后幸天津阅兵。移沙市关监督、荆宜施道、江陵县并驻沙市镇。壬戌，赈南阳水灾。乙丑，诏裁詹事府、通政司、大理、光禄、太仆、鸿胪诸寺，归并其事于内阁、礼、兵、刑部兼理之。裁湖北、广东、云南巡抚，以总督兼管之。河东河道总督并于河南巡抚。兼裁各省粮道、盐道。庚午，以抑格言路，首违诏旨，夺礼部尚书怀塔布、许应 pg690 骙，侍郎堃岫、徐会沣、溥颋、曾广汉等职。赏上书主事王照四品京堂。辛未，颁曾国藩州县清讼事宜及功过章程于各省，并增道府功过。谕疏导京师河道沟渠，平治道涂。谕各省实行团练。赏内阁侍读杨锐、中书林旭、刑部主事刘光第、江苏知府谭嗣同并加四品卿衔，参预新政。赈建水水灾。癸酉，罢李鸿章总理各国事务衙门行走。以裕禄为礼部尚书，在总理各国事务衙门行走。乙亥，置三、四、五品卿，三、四、五、六品学士。丙子，赈泰和水灾。丁丑，召袁世凯来京。谕曰：国家振兴庶政，兼采西法，诚以为民立政，中西所同，而西法可补我所未及。今士大夫昧于域外之观，辄谓彼中全无条教。不知西政万端，大率主于为民开智慧，裕身家。其精者乃能淑性延寿。生人利益，推扩无遗。朕夙夜孜孜，改图百度，岂为崇尚新奇？乃眷怀赤子，皆上天所畀，祖宗所遗，非悉使之康乐和亲，未为尽职。加以各国环相陵逼，非取人之所长，不能全我之所有。朕用心至苦，而黎庶犹有未知，职由不肖官吏与守旧士夫不能广宣朕意，乃至胥动浮言，小民摇惑惊恐，山谷扶杖之民，有不获闻新政者，朕实为叹恨。今将变法之意，布告天下，使百姓咸喻朕心，共知其君之可恃。上下同心，以成新政，以强中国，朕不胜厚望焉。谕各省撤驿站，设邮政。严米粮出口禁。8月壬午朔，命户部编定岁出入表颁行之。谕出使大臣征送侨民归国备任使。命袁世凯以侍郎候补，专任练兵事宜。丙戌，见日本侯爵伊藤博文、署使林权助于勤政殿。赈射洪等县水灾，略阳等县水灾雹灾。丁亥，皇太后复垂帘于便殿训政。诏以康有为结党营私，莠言乱政，褫其职，与其弟广仁皆逮下狱。有为走免。戊子，诏捕康有为与梁启超。庚寅，户部侍郎张荫桓、翰林院侍读学士徐致靖、御史杨深秀暨杨锐、林旭、Pg 691。刘光第、谭嗣同并坐康有为党逮下狱。辛卯，上称疾，征医天下。召荣禄来京。命逮文廷式，捕孙文。壬辰，诏复设詹事府、通政司、大理、光禄、太仆、鸿胪诸寺。禁官民擅递封章。罢《时务官报》。各省祠庙毋改学堂。命吏部侍郎徐用仪在总理各国事务衙门行走。癸巳，拨江漕8万石改折，备徐、海赈。赈高州水灾。甲午，杨深秀、杨锐、林旭、刘光第、谭嗣同、康广仁俱处斩。谪张荫桓新疆。徐致靖禁锢。命荣禄为军机大臣。以裕禄为直隶总督兼北洋大臣。乙未，以康有为大逆不道，构煽阴谋，颁朱谕宣示臣下。罢巡幸天津阅操。命荣禄管兵部事，兼节制北洋诸军及宋庆军。丁酉，籍康有为、梁启超家。命赵舒翘会同王文韶督办矿路总局。谕苏、浙新漕运京，罢改折议。留山东新漕米石备赈。戊戌，赏袁昶三品京堂，在总理各国事务衙门行走。庚子，李端棻以滥保褫职，戍新疆。褫王照职，籍其家，逮捕。辛丑，赏前御史文悌知府。壬寅，黄遵宪以疾免，赏李盛铎四品京堂，充出使日本大臣。陈宝箴以滥保夺湖南巡抚任。癸卯，诏疆臣饬吏治，培人才，开财源，修武备，举劾牧令，整齐营规。诏言责诸臣指陈国计得失，其淆乱是非事攻讦者罪之。乙巳，懿旨复乡、会试及岁、科考旧制，罢经济特科，罢农工商局。丙午，端方进所编劝善歌，诏颁行。懿旨，命疆臣保卫民生，慎选循良，整饬保甲团练。凡水利蚕桑及制造贩运，资民间利赖者，以时教导之。申联名结会之禁。授荣禄为钦差大臣。己酉，命裕禄会办芦汉等处铁路。设上海、汉口水利局。9月辛亥朔，懿旨，一切政治关国计民生者，无论新旧，仍次第推行。建言诸臣章奏务裨时局，毋妄意揣摩。癸丑，发内帑20万赈山东水灾。甘肃、新疆地震。丁巳，广西匪平。己未，命军机大臣会大学士及部院议治河之策。辛酉，初，强PG 692劫盗案，不分首从。至是，命枢臣暨法司详议区别。代州地震。壬戌，免陕西咸宁等处逋课。戊辰，复武乡会试及童试旧制，惟营用武进士及投标武举令习枪炮。复置湖北、广东、云南巡抚，河东河道总督。免裁粮道等缺。己巳，命许景澄在总理各国事务衙门行走。甲戌，复刑名解勘旧制，除军务省分及情事重大者，仍就地正法，余不准行。丙子，命胡燏棻在总理各国事务衙门行走。己卯，权停福州船厂制造。庚辰，命李鸿章往勘山东黄河。是月，赈直、陕、川、鄂、苏、滇、晋、新等各省灾。冬10月辛巳朔，享太庙，礼亲王世铎摄行，是后郊庙祀典皆遣代，至辛丑冬自西安还京，始亲诣。丙戌，命道员张翼督办直隶暨热河矿务，立公司。赈顺天各属灾。丙申，赈韩城等县灾。己亥，命户部拨帑8万备安徽赈。辛丑，追夺翁同龢职。前湖南巡抚吴大澂坐事褫职。济阳决口合龙。壬寅，悬赏购捕康有为、梁启超、王照。甲辰，允荣禄请，以宋庆、聂士成、袁世凯、董福祥所部分立四军，别募万人为中军。乙巳，见俄使格尔思于勤政殿。命胡燏棻督办津镇铁路，以张翼副之。丁未，赈罗平水灾雹灾。11月癸丑，谕张汝梅办山东灾赈。赏桂春三品京堂，命在总理各国事务衙门行走。甲寅，命启秀为军机大臣，赵舒翘、联元并在总理各国事务衙门行走。丁巳，留河南漕折于滑县备赈，拨库帑20万于江苏备赈。己巳，命溥良察山东赈。庚午，命裕庚在总理各国事务衙门行走。辛未，命疆臣均兼总理各国事务大臣衔。壬申，赈吐鲁番等处水灾蝗灾。丁丑，以称疾停年节升殿筵宴。戊寅，罢直隶练军。12月丙戌，湖北巡抚曾鉌坐事免。癸巳，命马玉昆往河南办理防剿。罢胡燏棻津芦路督办，以许景澄代之。丁酉，免 Pg 693 汉阳等州县被灾额赋。壬寅，改湖北汉口同知为夏口抚民同知。戊申，发内帑5万于清、淮备赈。25年己亥春正月庚戌，抚恤豫、皖被贼州县灾民。丙辰，诏清庶狱。庚申，免涡阳等州县被贼税粮。辛酉，止各国驻京公使觐贺。壬戌，再拨部帑5万于安徽备赈。丙寅，召李秉衡来京。2月甲申，申谕各省办积谷、清讼、团练、保甲。丁亥，命武胜新队名曰虎神营。举行京师保甲。戊戌，胶州湾德兵藉词护教，入沂州境。命吕海寰告德国外部，止其进兵。以新建陆军训练有效，予袁世凯优叙。庚子，命副都统寿山募练16营，为镇边新军。甲辰，德兵至兰山。丁未，陷日照城。3月乙卯，谕有漕各州县，自今冬始，改征本色运京师。丁丑，召苏元春来京。夏4月癸未，谕曰：近因时事艰难，朝廷孜孜求治，迭谕疆臣整顿一切。旋据覆陈练兵、筹饷、保甲、团练、积谷各事，虽匪空言，尚虚确效。用再谕令所筹诸务，速即兴办。仍将有无成效，据实以闻。申谕疆臣切实校阅营伍。又谕察勘荒田，劝导民垦，勿任吏胥讹扰，亦毋遽拟升科。义人以兵舰来，图登三门湾，谕严戒备。己丑，命刚毅往江南诸省核库藏出纳实数。癸巳，命聂士成军马步四营驻热河，实边防。丙申，谕刘坤一等集重兵为备，义兵登陆，即迎击之。丁酉，命按察使李光久督办浙江防剿，长顺往吉林稽查练兵。乙巳，诏：关税、厘、盐诸课，岁有常经，疆吏瞻徇，不能力除积弊。大学士、军机大臣其详核会议以闻。5月壬子，命吴廷芬在总理各国事务衙门行走。甲寅，神机营兵厂药库火。乙卯，命太仆少卿裕庚充出使法国大臣。乙丑，命正定镇总兵杨玉书统练军驻热河。除安化、武冈、新宁 Pg 694 被水田赋。己巳，岳州开商埠，移岳常澧道驻之，兼岳州关监督。6月戊子，免迪化等属逋赋。丁酉，谕整饬海军，除积弊。庚子，赈庐陵等县水灾。秋7月庚戌，以法人租借广州湾，命苏元春往会勘。乙卯，订朝鲜通商条约。丁巳，开秦皇岛商埠。己巳，命刚毅往广东清厘财政。庚午，命苏元春赴淮、徐练兵，听荣禄节制。8月丁亥，甘肃海城回乱，官军剿平之。己亥，诏各省宣讲圣谕广训。甲辰，锦州、广宁匪乱，剿平之。9月丁未，以旱诏求直言。庚戌，诏清讼狱，缓征输。谕疆吏整躬率属，持公道，顺舆情。己未，副都统寿长以废弛营务，褫职谪戍，荣和褫职逮问。辛酉，命李征庸充督办四川商矿大臣。甲戌，义人兵舰续至，谕直、鲁、江、浙严防。是秋，赈浙江、湖南、甘肃水灾，陕西旱灾。冬10月庚寅，命李秉衡巡阅长江水师。丙申，命李鸿章为通商大臣，考察商埠。壬寅，免陕西咸宁等处前岁逋赋。11月癸丑，命太仆寺卿徐寿朋充出使韩国大臣。甲寅，廖寿恒罢军机大臣，命赵舒翘在军机大臣上学习行走。免北流被贼上年逋赋。壬戌，再暴康有为、梁启超罪状，悬赏严捕。戊辰，孙家鼐以疾免。己巳，以户部尚书王文韶协办大学士。12月甲戌朔，诏停年节升殿筵宴。丙子，举行察典，敕毋冒滥。乙酉，免榆林等处被灾田粮。己丑，罢苏元春江南练兵，回广西提督任。乙未，命陈泽霖募勇驻江北操练，为武卫先锋右军。丁酉，诏以端郡王载漪之子溥儁为穆宗嗣，封皇子。命崇绮直弘德殿，授皇子溥儁读。壬寅，诏来年三旬寿辰，停朝贺筵宴，止文武大吏来京祝嘏，特举恩科，明年庚子乡试，次年辛丑会试。其正科乡、会试，递推于辛丑、壬寅年举行。Pg 695。是冬，赈山西、云南、陕西、甘肃、山东等属灾。是岁，广州湾租借于法郎西，并开滇越铁路。26年庚子春正月甲辰朔，诏以三旬庆辰，加宗支近臣恩赉。己酉，命醇亲王载沣直内廷，命侍讲宝丰直弘德殿。停本年秋决。壬子，先是，知府经元善联名上书谏立嗣，至是诏严捕治罪，寻籍其家。戊子，诏大索康有为、梁启超，毁所著书，阅其报章者并罪之。壬戌，三岩夷平，增设巴塘等处土官各职。癸亥，总署与法人议广州湾租约，订期99年。甲子，留南漕3万石赈河北灾民。是月，拳匪起山东，号义和拳会，假仇教为名，劫杀相寻，蔓延滋害。2月丙子，河决滨州。乙酉，免昆明等州县被灾额赋。戊戌，定墨国条约。3月戊申，命李盛铎使日本，贺其太子联姻，吕海寰使德，贺其太子加冠。壬子，滨州决口合龙。癸丑，以旱诏中外虑囚。甲寅，赏高赓恩四品京堂，直弘德殿。丁巳，命内阁学士桂春充出使俄国大臣，寻命兼使奥国。拨部帑10万赈山东、贵州各属水灾。己未，靖远夷就抚，置诸夷土官。壬戌，命袁世凯集新兵20营，增立一军，名为武卫右军先锋队。夏4月乙酉，善联罢，以许应骙兼管船政大臣。庚寅，义和拳入京师，诏步军统领等会议防禁以闻。辛卯，免宣威、松、明备水丘赋。丙申，镇重庆等处水旱灾。丁酉，总署盐泉会造。盐山货，人心浮动，亦照性端。寓所司妥议。授李鸿章两广总督。庚子，免兴化等州县备水额赋。是月，全匪焚毁保定铁路。副将杨福同往震慑，行及涞水，被枪。 五月癸卯，全匪毁琉璃河、长兴电车站局场。命聂士成护、卢宝、金卢两路防御之。甲寅，命载医馆总理各国事务衙门。乙酉，普兴、纳同同时间行走，罢料受痕。乙卯，全匪杀日本。 P G六百九十六。使馆书记珊珊兵于永定门外。丁巳，谕令马玉坤赴京西剿全匪。大姑戒严。己未，全匪扰吴城，房市流血。赵步军统领神机营。 虎神营、五味中军会巡、大臣巡查皆没，分驻九门监其弊。诏：李鸿章、袁世凯入卫。更升荣禄以五味中军护各国使馆。命李端玉、王懿荣为京师团练大臣。诏李秉衡及马玉坤统兵来京。是系，全匪焚镇阳门城楼，屡试灰烬。更升赵刚义、董福祥。募全民精壮者陈军自余遣散。辛酉，诏各省以兵入卫。外军攻大沽口，提督罗荣光不能御，走天津，死之，大沽遂陷。豫。陆以结文，诏发内堂十万犒师。壬戌，命徐同、崇启会同一匡。载濂等商军务。癸亥，命许景澄、纳同往告各国公使速出京。自庚申至于巳日，皇太后连召王大臣等入见，资众论。载一迟。战役甚坚。载勋、载濂、载兰、徐同、崇启、启秀、蒲良、徐承玉等更相附和，荣陆一围其间。独许景澄原场掩匪一角，信不可开，杀使臣，被公法、辞书切职，故有是命。甲子，权。匪羌得使客林德于崇文门内。乙丑，诏以中外兴起，敕战备。罢崇礼部军统领，以载勋代之。发仓米开票济民时。庚午，诏陆传林来京。六月辛未朔，谕顺天府武城平票，亦教民报还。癸酉，命仓场侍郎刘恩普往天津募水会强壮者，编立陈军与通州、武、清、东安团民助直隶，计之饷谢。发仓于通州开票。常翠等言，京通道阻，请暂停漕运，不许。乙亥，谕各省户教士回国，教民悔悟自首者许自新。己卯，南漕运阻，命卿将普置局采买运金。壬午，调李鸿章为直隶总督兼北洋大臣，去兼程来京。乙酉，诏暂缓本年恩科乡试，明年三月八日举行，会试八月八日举行，庚子镇科乡试及会试以次第推。外兵袭天津，聂士成战于八里台，死之。戊子，以吕本元为直隶提督。天津陷，裕禄、宋庆、马玉昆并退守北仓。庚寅，命顾璜、张仁黼会办河 PG 697 南团防。下户部尚书立山于狱。辛卯，诏缉戕害德使凶犯。额勒和布卒。丙申，上三旬万寿，东华门不启，群臣朝贺皆自神武门入。免疏附、拜城被灾额赋。赈福建水灾。秋7月庚子朔，命李秉衡帮办武卫军事，张春发、陈泽霖、万本华、夏辛酉诸军并听节制。壬寅，杀吏部侍郎许景澄、太常寺卿袁昶。乙巳，调马玉昆为直隶提督。丁未，命荣禄以兵护各国公使往天津。己酉，外兵据北仓。庚戌，陷杨村，直隶总督裕禄自杀。壬子，授李鸿章全权大臣，与各国议停战。外兵袭蔡村。癸丑，李秉衡战于蔡村，败绩。外兵进占河西务。甲寅，增祺言盖平、熊岳先后失守。丙辰，杀户部尚书立山、兵部尚书徐用仪、内阁学士联元。李秉衡战败于张家湾，死之。丁巳，外兵陷通州。命刚毅帮办武卫军事。己未，德、奥、美、法、英、意、日、俄八国联兵陷京师。庚申，上奉皇太后如太原，行在贯市。壬戌，次怀来。命荣禄、徐桐、崇绮留京办事。癸亥，广东布政使岑春煊率兵入卫，遂命扈跸。甲子，次沙城堡。懿旨命岑春煊督理前路粮台。丁丑，次鸡鸣驿，下诏罪己，兼诫中外群臣。丙寅，次宣化。命万本华、孙万林、奇克伸布军听马玉昆节制，驻后路。丁卯，诏求直言。免跸路所过宛平、昌平等处钱粮1年。8月庚午朔，次左卫。辛未，次怀安。壬申，次天镇。诏奕劻还京，会李鸿章议和。癸酉，次阳高。甲戌，次聚乐镇。太监张天顺骚扰驿站，处斩。乙亥，次大同。命刘坤一、张之洞会议和局。以载漪为军机大臣。戊寅，赏随扈王公暨大小臣工津贴银两。己卯，次怀仁。命京师部院卿寺堂官暨内廷行走者，除留京外，均率司员赴行在。辛巳，次广武镇。命程文炳统军驻潼关。壬午，次阳明堡。谕荣禄收集整理武卫中军。癸未，次原平镇。谕廷雍督剿直属拳匪。甲申，次忻州。丙戌，PG 698，次太原，御巡抚署为行宫。免跸路所过天镇、阳高等州县今岁额赋。丁亥，西安等府旱。戊子，谕荣禄约束武卫中军。癸巳，诏有司劝教民安业，拳民被胁者令归农。乙未，赈四川各属灾。闰8月庚子朔，赈丽水等县水灾。辛丑，追悼德使克林德，命昆冈往奠之。论庇拳启衅罪，削庄亲王载勋、怡亲王溥静、贝勒载濂、载滢爵，罢载漪、载澜、刚毅、赵舒翘、英年职，并下府部议。命鹿传霖为军机大臣。壬寅，以日书记杉山彬被戕，遣那桐使日本致祭赙。毓贤罢。乙巳，诏幸西安。丁未，启跸。是日，次徐沟。戊申，次祁县。己酉，次平遥。庚戌，次介休。辛亥，次灵石。壬子，次霍州。召荣禄赴行在。甲寅，诏改陕西巡抚署为行宫。乙卯，次平阳。丙辰，次史村驿。谕北五省严捕自立会党。戊午，次闻喜。己未，诏以西幸，陵寝坛庙久疏对越，命奕劻遴近支王贝勒代享太庙及祭东西陵，太常寺派员祭坛庙。寻令今岁除夕、来岁元旦祀典，并遣代行。趣近省解京饷给在京官弁俸粮。授奕劻全权大臣，会李鸿章议和约，刘坤一、张之洞仍会商。辛酉，次临晋。癸亥，次蒲州。谕江苏等省解款100万济京城俸饷。免跸路所过太原、阳曲等属今岁额赋。乙丑，次潼关。赈福州水灾。丁卯，次华阴。命敬信、溥兴管理虎神营。戊辰，次华州。9月己巳朔，次渭南。壬申，至西安府，御巡抚署为行宫。甲申，以裕钢为驻藏办事大臣。丙子，予殉难祭酒王懿荣世职，并旌其妻谢氏、子妇张氏。乙卯，李鸿章奏诛附匪逞乱道员谭文焕。壬午，德人陷紫荆关，布政使升允退军浮图峪。寻奏德兵退易州，上以其张皇，切责之。己丑，罢保德贡黄河冰鱼。庚寅，削载漪爵，与载勋、溥静、载滢并交宗人府圈禁。载澜、英年均镌级。赵舒翘夺职留任。刚毅病故，免议。毓贤戍极边。壬辰，予阖家自焚黑龙江将军延茂、祭酒熙元、侍读宝丰、崇PG 699。寿等恤。乙未，赈陕西荒。丙申，免陕西咸宁等县逋赋。戊戌，免云南各州县暨土司被灾逋赋。冬10月戊申，皇太后圣寿节，停筵宴。庚戌，诏董福祥不谙外情，遇事鲁莽，夺提督，仍留任。辛亥，发内帑40万赈陕西饥民，趣江、鄂转漕购粮以济。癸丑，授王文韶为体仁阁大学士，崇礼、徐郙并协办大学士。丁巳，谕廓尔喀、前后藏及各土司暂勿贡献。癸亥，开秦、晋实官捐例赈旱灾。11月壬申，免长安额赋十之五。乙亥，清平苗匪王老九等作乱，官军剿擒之。庚辰，命杨儒为全权大臣，与俄议交收东三省事。辛巳，以长沙等府旱灾，开赈捐事例。壬午，免跸路所经山西各州县额赋十之二。癸未，命盛宣怀为会办商务大臣。乙酉，命徐寿朋赴京随办商约。癸巳，安徽开筹饷捐例。丙寅，增祺坐擅与俄人立交还奉天暂行约，予严议，寻褫职。12月甲辰，诏免明年元旦礼节。丁未，诏议变法，军机大臣、大学士、六部、九卿、出使大臣、直省督抚参酌中西政要，条举以闻。庚戌，谕直省大小官吏保护外侨，违者重谴。严立会仇教之禁，犯者问死刑。壬子，命左都御史张百熙充专使英国大臣。甲寅，留京大臣奏京师盗风甚炽，权用重典，允之。庚申，赏张佩纶编修，随李鸿章办交涉。壬戌，诏复冤陷诸臣立山、徐用仪、许景澄、联元、袁昶职。再论纵匪肇乱首祸诸臣罪，夺载澜爵职，与载漪并谪新疆禁锢。褫刚毅职。英年、赵舒翘并褫职论斩。追褫徐桐、李秉衡职。启秀、徐承煜褫职听勘。董福祥褫职解任。癸亥，下诏自责，以当时委曲苦衷示天下，并诫中外诸臣激发忠诚，去私心，破积习，力图振作。27年辛丑，行在西安。春正月戊辰朔，诏以救济顺直兵灾，开实官捐例。罢多伦诺尔岁贡海龙诸皮。庚午，赐载勋PG700自尽。辛未，毓贤处斩。癸酉，英年、赵舒翘并赐自尽。刚毅、徐桐、李秉衡并论斩，以前殁免。乙亥，启秀、徐承煜处斩。庚辰，免仁和等县荒废田粮。辛巳，免新会贡橙。2月己亥，拨部帑100万于山西备赈。壬子，广东郎中黎国廉等进方物，升叙有差。3月戊辰，免跸路所过暨被灾陕西咸宁等处税粮。己巳，诏立督办政务处，奕劻、李鸿章、荣禄、昆冈、王文韶、鹿传霖并为督理大臣，刘坤一、张之洞遥为参预。甲戌，免云南临安等处逋粮。丁丑，论拳匪仇教保护不力罪，夺已故总督裕禄、驻藏大臣庆善原职，褫浙江巡抚刘树堂职，布政使荣铨、副都统晋昌褫职戍极边，道员郑文钦、知县白昶、都司周之德并处斩，余褫谪有差。拨山东漕米5万石赈直隶灾民。壬午，谕免自京来行在各署司员停补扣资。夏4月丁酉，赏在京王公百官半俸，旗、绿营兵丁1月钱粮。辛丑，命马玉昆剿近畿余匪，瞿鸿禨在军机大臣上学习行走。丁未，命瞿宏济兼政务处大臣。己酉，镇直隶旱灾。壬子，召开经济特科，命众外举堪舆事者，免各省例贡，除茶叶药材。及官祭品者，一切食物悉罢之。癸丑，命载沣充德国专使大臣。庚申，诏从各国议，停顺天、奉天、黑龙江、直隶、山西、河南、陕西、浙江、江西、湖南诸省考试五年。壬戌，命张百熙 等修京师秘录。癸亥，停吉林京岁贡。五月乙丑，命纳同充日本专使大臣。斩山西本年恩、镇两。科乡试。癸未，赏道元蔡钧四品京堂，充出使日本大臣。甲午， 镇莫尔根等处灾。六月丙申，命副都统应昌充出使德国大臣，寻命为荷兰监使。赏知府许台升道元，充出使韩国大臣。庚子，万寿节，停。朝贺延宴。 癸卯，诏至外务部，以总理各国事务衙门改设之。P G七百零一。命奕匡总理，王文韶为会办大臣，瞿宏济任尚书并会办大臣。徐寿朋、连芳为侍郎。 庚戌，各国联军去京师。壬子，发内淌。五万余江西被震，震妻霞火灾。秋七月甲子朔，命邓增节制随护诸军，免陕西、河南，直 隶毕路所过的额父。乙丑，诏除漕务积弊，河运海运并改征折。巳，在京仓采运收储，试夺罢植军机。己巳，核决章丘、惠民。己卯，诏改科举自明年始，罢识文试帖，以经义、实务策问试。试，停五科。与罗丰录三品京堂，充出使俄国大臣。戊子，权。权大臣奕匡、李鸿章与十一国公使议定和约十二款陈。己丑， 展陕西乡试于明年举行。壬辰，赵永罢十官捐吏，谕各省建武备学堂。癸巳，谕各省裁兵勇，改练常备、序备、警察等军。八月甲午朔，以回銮友日，遣官告祭西岳、中岳。毕路所。今名山大川，古帝王陵寝，先儒名臣祠墓，并由姜立遣官致祭。乙未，诏植省立学堂。戊申，废内外各署题本，除贺本外，均改为奏。壬子，命盛宣怀为办理商税大臣。癸丑，诏以变法图强势天下，并以刘坤仪、张之洞调奏命各将立举要通筹。丁巳，车驾发西安。己未，申允奏临潼知县夏粮财物供应，请辞职。皇太后命从亲议，申允自请处分，原之。九月己酉，李鸿章促赠太傅、敬义等侯爵，命王文韶署。权权大臣袁世凯署直隶总督兼北洋大臣。是秋，发镐十五万镇陕西、安徽灾，留漕款十万，漕米六万石备安徽、江苏赈。又赈两湖、安徽、云南水灾、江苏潮灾。冬十月癸巳朔，日有食之。甲午，赐开封。惠民决口河龙。丙申，赏道元张德仪三品清衔，充出使英国大臣，炫命监十役。丙壬寅，皇太后圣寿节，停朝贺。壬子，懿旨撤蒲郡皇子民。 好。丙辰，诏展会试于癸卯年。其明年顺天乡试及癸卯科会试，全宜河南贡院举行。P G七百零二。十一月丙子，特与顾大学士李鸿章见辞京师。戊子，命仪 古都靖边垦务。章丘决口河龙。庚寅，上奉皇太后制自西安。辛卯，诏以珍妃上年殉节宫中，追敬贵妃。命汉、詹、柯道及 各署司员，按日预备召见。十二月癸巳朔，命王文韶任督办路况，瞿宏继副知、袁世凯督办关内外铁路事宜，胡域分会办。丙申，申谕中外臣工，众邦交，安民教。 以彼匪误国，附贺权贵，始左副都御史河乃。寅，侍讲学士彭清离，编修王龙文，知府连文充，曾连职。丁酉，镇毕路所过三十里内平民。己亥，祀天于环丘，自戊戌年。八月至于是月，始清役。庚子，冀大社、大冀。遣瑞亲王魁兵。等告冀方则，昭日谈，细月谈，攻亲王蒲尾，被子蒲轮诣东西。临告冀，任营，命袁世凯参御政务处。甲辰，命镇国将军载镇。充英国专使，贺其军加冕，巡境被子咸。免毕路所过河南州县。俄复十之三。镇广西火灾。辛亥，两宫见各国公使于甘清宫。免云南同场击联名签。甲寅，以瞿宏继为军机大臣。授孙嘉鼐。体仁阁大学士。乙卯，两宫见各国公使及其夫人等于养性殿。丁巳，免山西州县历年拨付仓谷。庚申，辖祭太庙。辛酉，上。始复御宝和殿，延宴蒙古王公及文武大臣。免浙江人、钱等州。县、杭盐、嘉湖二位为垦地亩粮赋。二十八年壬寅春正月庚午，享太庙。辛未，其谷于上地。癸酉，四川提督宋庆卒、靳丰三等南绝。丁丑，命张议总半路。况世仪、王文韶、瞿宏继为都理，旅海环会，盛宣怀义商约。五、寅，罢河东河道总督，命各省大吏清理屯的，改屯石乡为丁粮。撤卫官归营，屯丁，运军并罢。谕各省立农工学堂。戊子，罢 詹事府，通政史司。二月壬辰朔，命张德仪充日斯巴尼亚专使，贺其军加冕。癸巳，谕各省吉利学堂及武备学堂，开馆编纂新律。甲午，广。P G七百零三。西游匪羌法兵官，剿办之。丁酉，试殿于先师。戊戌，祭大社、大祭。庚戌，刘坤一起即位刘。三月辛酉朔，交收东三省条约成。甲子，建义使噶离那于乾清宫。乙丑，祀先农，清耕界田。丙寅，上奉皇太后谒东陵。免毕路所过州县额赋十之三。己巳至庚午，谒朱陵。甲戌，省南苑，驻裄团河行宫。壬午，至自东陵。癸未，皇后祀先蚕。是春，免宣威、昆明及齐齐哈尔、墨尔根旗屯灾赈。免榆林等处逋赋，西安等县秋粮十之二。夏4月壬辰，见俄使雷萨尔于乾清宫。甲午，常雩祀天。丙申，命沈家本、伍廷芳参订现行法律。戊戌，李经羲以陈奏失辞，免云南巡抚，下部议。壬寅，命许裸充出使义国大臣，吴德章充出使奥国大臣，杨兆鋆充出使比国大臣。癸卯，皇后躬桑。甲辰，裁银、缎匹、颜料三库，罢管库大臣。乙卯，免滦平被灾地课。5月壬戌，授袁世凯直隶总督兼北洋大臣。免双城逋赋。甲子，见各国公使等于乐寿堂。丙寅，广西匪陷广南之皈朝，云南官军击走之，复其城。丙子，夏至，祭地于方泽。戊寅，见美使康格等于乾清宫。6月己丑朔，免鹤庆、宾川被灾杂赋。丙申，命孙宝琦充出使法国大臣，胡惟德充出使俄国大臣，梁诚充出使美日秘大臣。庚戌，见美使康格及博览会长巴礼德于乾清宫。辛亥，命张之洞为督办商务大臣。癸丑，赈四川南充、简等属灾。秋7月庚午，颁行学堂章程。8月甲申，移云南迤西道驻腾越，兼监督关务。戊戌，袁世凯请裁陋规加公费，命他省仿行。癸卯，河决利津、寿张等处。己酉，见德使葛尔士等于仁寿殿。庚戌，河复决惠民。9月癸巳，两江总督刘坤一卒，追封一等男，赠太傅。命 PG704 张之洞署两江总督兼南洋大臣。免天津被兵新旧额赋。丁酉，见法使贾斯那等于仁寿殿。甲辰，见各国公使于仁寿殿。壬子，命袁世凯充督办商务大臣，伍廷芳副之，兼议各国商约。是秋，发库帑30万，续拨义赈12万，并于四川备赈。又赈山东、广东、云南、福建、贵州等属水灾。冬10月戊子，中英商约成。己丑，湖南都司刘长儒坐不保护教士处斩。是月，赈山、陕各属灾。云南剑川、鹤庆州、新疆疏勒等县俱地震。11月戊午，诏自明年会试始，凡授编、检及改庶常与部属中书用者，须肄业京师大学堂，俟得文凭，始许散馆及奏留。分省知县亦各入课吏馆学习。己未，以有泰为驻藏大臣。辛酉，发内帑、部帑各5万于山东备赈。壬戌，调魏光焘为两江总督兼南洋大臣。丙寅，免临潼被水地课5年。庚辰，冬至，祀天于圜丘。是月，见法使吕班、美使康格于乾清宫。12月癸卯，命袁世凯充督办电务大臣。辛亥，旌殉亲异域使俄大臣杨儒子锡宸孝行。是月，免江、浙各州县卫额赋，宜良被水租粮。29年癸卯春正月丁巳朔，停筵宴。以明岁皇太后七旬圣寿，诏开庆榜，本年为癸卯恩科乡试，来年为甲辰恩科会试，其正科乡、会试并于下届举行。乙丑，见美使康格等于乾清宫。丁卯，命荣庆同管大学堂事。己巳，见各国公使等于养性殿。丁亥，免镇西、疏附被灾粮赋。2月壬子，惠民决口合龙。3月丙辰朔，日有食之。庚申，见德亲王亨利、公使葛尔士等于乾清宫。诏以谒陵取道铁路，禁摊派差徭，扈从并免供给。辛酉，裁官学满、汉总裁及教习。癸亥，祀先农，亲耕耤田。上奉皇太后谒西陵。乙丑，幸保定府驻跸，免跸路所过州PG705县额赋十之三。己巳，荣禄卒，赠太傅，晋一等男。罢印花税及一切苛细杂捐，科派侵渔者论如律。庚午，命奕劻为军机大臣。癸亥，幸南苑。甲戌，幸团河驻跸。庚辰，命奕劻、瞿鸿禨会户部整理财政，立银钱铸造总厂于京师，命载振、袁世凯、伍廷芳参订商律。辛巳，至自南苑。是月，免陕西庚子年逋赋。夏4月己亥，见各国公使于仁寿殿。己酉，云南匪陷临安府城。庚戌，免跸路所过州县旗租。辛亥，命崇礼为东阁大学士，敬信协办大学士。5月癸亥，命铁良会袁世凯练京旗兵。戊辰，户部火。甲戌，命杨枢充出使日本大臣。乙亥，云南倮夷平。壬午，赐王寿彭等315人进士及第出身有差。闰5月甲申朔，命冯子材会岑春煊办理广西军务。丙戌，命张之洞会张百熙、荣庆厘定大学堂章程。庚寅，滇军复临安府城，石屏匪首周云祥伏诛。壬辰，自4月不雨，至于是日雨。丙申，广西巡抚王之春、提督苏元春并褫职，以柯逢时为广西巡抚，刘光才为广西提督。己亥，御试经济特科人员于保和殿。壬寅，命马玉昆巡缉近畿盗贼。甲辰，中英续订商约成。6月壬戌，予考取特科袁嘉谷等升叙有差。癸亥，逮苏元春下狱。丁卯，世铎等请加上皇太后徽号。懿旨以广西兵事方殷，民生困苦，不许。丁丑，河决利津。是月，见日使内田康哉等、义使嘎厘纳等于仁寿殿。山东烟台水灾，赈之。秋7月乙酉，开厦门鼓浪屿为各国公地。辛卯，赏郑孝胥四品京堂，督办广西边防，得专奏。昆冈致仕。戊戌，初置商部，以载振为尚书。8月壬子朔，王公百官豫请来年皇太后七旬万寿报效廉俸，申柱，亦指指之。癸丑，免临州滨河的粮。丁卯，日本商约城。庚寅，建各国公使于仁寿殿。壬申，以进兴为体仁阁大学士。P G七百零六。裕德协办大学士。丁丑，建法使旅班，得使幕末于仁寿殿。九月丙申，命荣庆在军机大臣上学习行走。调那同为外务部尚书兼会办大臣。 丁酉，命那同与义匡、瞿宏继整理户部财政，荣庆充政务处大臣。戊戌，命孙嘉鼐、张百熙并充政务处大臣。是秋，镇湖北、陕西等属水灾，怀柔雹灾，云南各属水旱 灾雹灾、震西，随来蝗灾冻灾。十月辛亥朔，建和使希特司于甘清宫。戊午，以英秀接收。阿勒台界的律役暂缓，命瑞寻往按之。丙寅，置练兵处，命义匡总理，袁世凯、铁良副之。甲戌，命曾春宣总统广西诸军。乙亥，赏杨慎四品清闲，充出使澳国大臣。丙子，袁世凯和张易善授开平煤矿暨秦皇岛口岸于外人，赵耻职，责令收回。十一月丙午，谕曰：新学育才，当务之急。据张之洞同，管学大臣会定学张所称学堂、科举合为一图，比试皆实学，学皆实用。者自丙午科始，乡、会、中、俄及各省学额，逐科第。简。四个省学堂半旗有效，科举学额分别停止，以后均归学堂考取。丁未，改管学大臣为学务大臣，以孙嘉鼐任之。十二月丙辰，广西匪首谭志发等伏诛。戊午，赵内务府载减宫廷用费，罢一切部级工作。己巳，至翰林学士撰文，并增员缺，更定品级。丙子，乙日，额提构兵，中国守局外中历历，宣谕臣民。己卯，授荣庆军机大臣。是月，免安州贝嫪、昆明、被汉地母租粮。是冬，镇甘肃、云南各州县水灾，南州、兴化、胶灾、泸州火灾。三十年甲辰春正月癸未，移广西盐道驻吴州，兼关监督。 和决历经王庄。甲申，建美、英、法、德、日、意、比、和、蒲各使康格等于前清宫。己丑，云南提督张春发有罪，耻职数。P G七百零七。 君台。甲午，以皇太后七旬圣寿，上御太和殿，颁诏天下，谈恩有差。乙亥，云南普洱镇总兵高德元作完寇殃民处斩。己酉， 诏停本年秋决。二月庚戌朔，日有食之。己未，建蒲石白朗谷于甘清宫。丙寅，历经决口合龙。三月庚辰朔，建德始木末等于乾清宫。癸未，御史蒋世兴。以书和义匡与吴根据，则还本关。 戊子，夏王诏于御。庚寅，免榆林等州县布克。丁未，张德颐与英订保公条约成。夏四月辛亥，建德亲王阿拉拜尔攻石木末于甘清宫。乙 亥，苏元春戍新疆。是月，免邓川上年灾粮，兴化被交、呼兰、绥化等属被兵不附。五月辛巳，命道元元大化办理安徽矿务。乙酉，热河行宫灾。丙戌，懿旨特赦戊戌党籍，除康有为、梁启超、孙文外，褫职者复原衔，通缉、监禁、编管者释免之。戊戌，广西叛勇陷柳城，斩统领祖绳武于军前。己亥，旌九世同居邢台贡生范凤仪。癸卯，赐刘春霖等273人进士及第出身有差。乙巳，懿旨，本年七旬寿节停筵宴，将军、督抚等毋来京祝嘏，并免进献。罢粤海、淮安关监督，江宁织造。6月己酉，谕曰：时艰民困，官吏壅蔽，下情不通。甚至州县钱粮浮收中饱，以完作欠，百弊丛生，大负朝廷恤民之意。各督抚速将粮额几何，实征几何，正耗收米或折色几何，具列简明表册。此外有无规费，一一登明声叙，毋饰毋漏，据实奏闻。壬子，命铁良往江南考求制造局厂，筹画所宜，并察出入款目及各司库局所利弊。戊午，趣岑春煊赴桂、柳督师。癸亥，青海住牧盟长车琳端多布等，请藉年班赍贡物赴京祝嘏。懿旨嘉奖，仍却之。癸酉，永定河决。丙子，河决利津薄庄。PG 708。秋7月戊寅，见比使葛飞业于乾清宫。罢福建水师提督，归并于陆路提督，移驻厦门。甲申，永定河北下汛复决。戊子，发内帑10万赈四川水旱灾。壬辰，英兵入藏境，达赖逃，褫其名号，命班禅额尔德尼摄之。甲午，甘肃黄河决，皋兰被灾，命崧蕃赈济。乙未，停九江进瓷器。丙申，命李兴锐署两江总督，兼南洋大臣。是月，赏汤寿潜四品卿衔，督办浙江铁路。8月丁未朔，裁并内务府司员。癸亥，赏唐绍仪副都统衔，往西藏查办事件。辛未，见义使嘎厘纳于仁寿殿。癸酉，见墨使郦华于乾清宫。9月丙子朔，见英使萨道义于乾清宫。癸未，敬信以疾免。己亥，李兴锐卒，命周馥署两江总督兼南洋大臣。以英兵入藏，达赖求救，命德麟安抚之。英兵旋退。敕唐绍仪为议约全权大臣。癸卯，改湖北粮道为施鹤兵备道。是秋，免吉林被兵、云南水旱兵灾逋赋，武威、金州额赋。赈云南、顺天、福建、甘肃、江西水灾，山西、浙江、广东等处灾。冬10月丙午，吕海寰续订中葡商约成。以裕德为体仁阁大学士，世续协办大学士。庚戌，见奥、美、德、俄、比诸使齐干等于皇极殿。永定河决口合龙。壬子，上奉皇太后御仁寿殿，赐近支宗藩等宴，率王、贝勒、贝子、公等进舞。甲寅，皇太后圣寿节，上诣排云殿进表贺。辛酉，见英、日、法、韩诸使萨道义等于皇极殿。丙寅，懿旨禁各省藉新政巧立名目，苛细私捐。一切学堂工艺有关教养者，当官为劝导，绅民自筹，毋滋苛扰。除浙江堕民籍，准入学堂，毕业者予出身。11月乙亥朔，命荫昌仍充出使德国大臣，曾广铨充出使韩国大臣。四川打箭炉地震。丁丑，见义使巴乐礼于乾清宫。壬午，广西匪首陆亚发伏诛。戊子，定新军官制。甲辰，谕增 pg 709 祺赈抚东三省难民。12月戊申，见义使巴乐礼、荷使希特斯、葡使阿梅达等于皇极殿。甲寅，裁江安粮道，改江南盐道为盐粮道。丁巳，发内帑30万赈奉天难民。壬戌，直隶始行公债票。丙寅，罢漕运总督，置江淮巡抚。丁卯，立贵胄学堂。戊辰，置黑龙江巡道兼按察使衔，兰绥海兵备道，呼兰、绥化二府。辛未，修四川都江堰。是冬，裁湖北、云南巡抚，湖南、陕西粮道。免石屏、赵州秋粮，陈留等州县逋赋，朝邑被水额赋。31年乙巳春正月丁丑，见德、英、日本、法、荷、比、义、日、葡、墨、美、韩、奥诸使于乾清宫。达赖喇嘛请于库伦建庙讽经，不许。命仍还藏，善抚众生。癸巳，铁良言察阅诸省营伍，湖北陆军为最优，诏嘉奖。江南各军统领惩罚有差。命唐绍仪充出使英国大臣。2月乙巳，懿旨发内帑30万抚恤东三省难民。庚戌，命长庚、徐世昌考验改编三镇新军。丙寅，景陵隆恩殿灾。庚午，见美使康格于海晏堂。壬申，赈阿拉善游牧。癸酉，免陕西前岁逋粮。3月乙亥，奉天饥。俄兵入长春，据之。丙子，巴塘番人焚毁法国教堂，驻藏帮办凤全剿捕，遇伏死。饬四川提督马维骐剿之，命柯逢时管理八省土膏统捐事宜。丁丑，见德亲王福礼留伯、公使穆默于乾清宫。己卯，诏督抚举堪胜提镇官者。己丑，云南省城开商埠。庚寅，罢新置江淮巡抚，改淮扬总兵为江北提督。癸巳，谕更定法律，死罪至斩决止，除凌迟、枭首、戮尸等刑。斩、绞、监候者以次递减。缘坐各条，除知情外，余悉宽免。刺字诸例并除之。甲午，以禁止刑讯，变通笞、杖，清查监狱羁所，谕督抚实力奉行。乙未，犍为匪徒作乱，pg 710 官军剿平之。丙申，命周馥往江北筹划吏治、海防、河工、捕务。夏4月甲辰，以俄舰至南洋，谕所在预防，并禁商人运煤接济。更定窃盗条款，凡应拟笞、杖者改罚工作。乙巳，谕各省府州县立罪犯习艺所。丙午，赏刘永庆侍郎衔，署江北提督，镇、道以下归节制。丁未，裁广东粮道，置廉钦兵备道。己酉，命程德全署黑龙江将军。壬子，德兵舰突至海州测量，饬严诘。5月丁亥，见日使贾思理、美使柔克义于乾清宫。癸巳，见墨使胡尔达于皇极殿。庚子，王文韶罢军机大臣，命徐世昌在军机大臣上学习行走，兼政务处大臣，铁良、徐世昌会办练兵事。6月丙午，见俄使璞科第于仁寿殿。免中牟等州县逋赋。甲寅，予考试留学生金邦平等进士举人出身有差。命载泽、戴鸿慈、徐世昌、端方往东西洋各国考察政治。戊午，诏置盛京三陵守护大臣。裁盛京户、礼、兵、刑、工五部侍郎。己未，以世续为体仁阁大学士，那桐协办大学士。癸亥，裁广东巡抚。庚午，黔匪陷都匀之四寨，官军克复之。7月丙子，罢御史巡视五城及街道，改练勇为巡捕。乙酉，续派绍英为出洋考察政治大臣。己丑，以巴塘兵事，开实官捐1年。丙申，赏廷杰侍郎，往奉天办垦荒事务。常德、湘潭开商埠。丁酉，命铁良在军机大臣上学习行走，寻兼政务处大臣。8月壬寅，谕各省工商抵制美约，既碍邦交，亦损商务，疆吏当剀切开导，以时稽察之。甲辰，诏废科举。丙午，裁奉天府尹、府丞，改置东三省学政。命刘式训充出使法日大臣，黄诰充出使义国大臣，周荣曜充出使比国大臣。荣曜旋罢，改任李盛铎。丁未，免奉天北路被兵额赋。辛亥，发内帑3万 PG711 于江苏备急赈。癸丑，诏各省学政专司考校学堂，嗣后学政事宜，归学务大臣考核。戊午，新疆巡抚潘效苏坐侵款褫职，戍军台。己未，命袁世凯、铁良校阅新军秋操。壬戌，命汪大燮充出使英国大臣，杨晟充出使德国大臣，李经迈充出使奥国大臣。甲子，开海州商埠。乙丑，改命李经方为商约大臣。丁卯，载泽等启行，甫登车，有人猝掷炸弹。事上，诏严捕重惩。己巳，巴塘乱平，匪首喇嘛阿泽、隆本郎吉等伏诛。9月丙子，以三品京堂周荣曜旧充关书，侵盗巨帑，褫职逮治，籍其赀。庚辰，初置巡警部，以徐世昌为尚书。庚寅，北新仓火。辛卯，论肃清广西功，晋岑春煊太子少保衔，李经羲优奖。丙申，见德使穆默于勤政殿。戊戌，命尚其亨、李盛铎会同载泽等赴各国考察政治。是秋，赈贵州、云南各属水灾，太康风灾，镇番暨巴燕戎格雹灾风灾。冬10月癸卯，见日本公使内田康哉等于勤政殿。置吉林哈尔滨道。丙辰，卢汉铁路成。英兵入藏，索赔款120余万，谕国家代给，以恤番艰。壬戌，定铸造银币及行用章程。乙丑，乙六，曾祥充出使俄国大臣，监理海牙和平会试。戊辰，置考察。政治馆则各国政法宜于中国治体者，斟酌损益，纂定呈书，取旨裁定。赵，竟有不逞之徒，造为革命排闷之说，假借党派，因行叛逆。各将陈应严禁密击，首从各犯，论如谋逆例。十一月庚午朔，陕洛会匪平，兴未，欲得促。丙子，罢。驻韩使臣，改置总领事。己卯，诏至学部，以国子监规并之，调荣庆为尚书，乙未，中日新约成。十二月辛亥，授纳同体人格大学士，荣庆协办大学士。 癸亥，至京师内外丞巡警总，罢宫巡局，命徐世昌、铁良并为。P G七百一十二，军机大臣。是月，免盛京各旗，陕西各属备兵拨赋，安州积涝。 韩城水冲地租。是冬，镇会则聊斋、荆州水灾、因吉沙尔水灾雹灾。三十二年丙午春正月丙子，缓步特哈贡雕。丁丑，建德。英、法、美、日本、荷、意、俄、奥、比、葡、莫诸石木墨等 于甘清宫。丁亥，张普匪首张英伏诛。壬辰，徐府以察典罢。甲午，命瞿宏济协办大学士。二月戊辰，诏各省保护教堂及外人身家。乙丑，建德始墓。 墨等于勤政殿。是月，班唐十万助赈日本灾。三月，戊辰朔，以中军、尊孔、上公、上武、上十五大纲为教育宗旨，宣召天下。庚午，罢选八旗秀女。丙子，命汪大谢，往贺日军婚礼。丙戌，开江苏通州商埠。 丁酉，美国旧金山的镇，班唐十万镇华民。是月，奥史顾辛斯基、易史巴勒里等。德史木墨等，法使吕班先后觐见。是春，免浙江仁和等厂与各州县、行、盐、渠三所造客集。荒地山塘杂客，云南、湖南、新疆灾粮，陕西拨赋。夏四月，戊戌朔，命陆贞祥往瑞士议红十字会公约。己亥，裁各省学政，改制题学史。 庚子，建日本公使内田康哉于勤政殿。癸丑，命铁良充督办税务大臣，唐绍仪复之。丁巳，发胡。南裤倘十万镇水灾。闰四月丙戌，以杨雨诗时，偏灾屡告，亦指斥君臣上下交。景。戊子，唐炯以衰竭解云南矿物。五月，戊戌，发裤倘五万镇广东水涝灾。癸卯，河南庆和疫。赈灾民。是月，建法使巴思德、义亲王费尔迪安德等于乾清宫。六月丁卯， 德国简直隶驻兵，归我廊坊、杨村、北戴河、秦皇岛、山海关地。庚辰，园林匪首谭家卫伏诛。是夏，免浪琼旧部、刹车赴荒俄赴、甘肃、云南被灾拨赋。P G七百一十三。正午治水灾，潮阳火灾。秋七月戊戌，至川滇边务大臣，以赵尔丰人之赏侍郎衔。庆和决口合龙。庚子，江苏水陆各营旗防军改编巡防队。辛丑，考察政治大臣载泽等还京，上封事。命醇亲王、军机政务处大臣、大学士、北洋大臣公阅，取进止。乙巳，奉天开商埠大东沟置海关，以东边道兼监督。戊申，谕曰：载泽等陈奏，谓国势不振，由上下相睽，内外隔阂，官不知所以保民，民不知所以卫国。而各国所由富强，在实行宪法，取决公论。时处今日，惟有仿行宪政，大权统于朝廷，庶政公诸舆论。预备立宪基础，内外臣工切实振兴。俟数年后规模粗具，参用各国成法，再定期限实行。己酉，谕立宪预备，须先厘定官制，命大臣编纂，奕劻、孙家鼐、瞿鸿禨总司核定，取旨遵行。调端方为两江总督兼南洋大臣。甲子，发江苏库储10万赈徐、海、淮西水灾。8月丁亥，除临川水冲地额赋。庚寅，见日本王爵博恭、公使林权助于仁寿殿。是月，赈安徽水灾，广东风灾，湖州涝灾。9月癸卯，见各国公使等于仁寿殿。丙午，赐游学毕业陈锦涛等各科进士、举人出身有差。甲寅，诏更定官制。内阁、军机处、外务、吏、礼、学部、宗人府、翰林院等仍旧。改巡警部为民政部，户部为度支部，兵部为陆军部，刑部为法部，工部并入商部为农工商部，理藩院为理藩部。各设尚书一人，侍郎二人，不分满、汉。都察院都御史一人，副都御史二人。改六科给事中为给事中，大理寺为大理院。增设邮传部、海军部、军咨府、资政院、审计院。以财政处归度支部，太常、光禄、鸿胪三寺归礼部。太仆寺、练兵处归陆军部。各部尚书俱充参预政务处大臣。命世续为军机大臣，林绍年军机大臣上学 Pg 714。习行走，鹿传霖、荣庆、徐世昌、铁良并罢军机，专理部务。乙卯，发广东库储10万赈香港及潮、高、雷、钦、廉属风灾。丁巳，改政务处为会议政务处。戊午，命曾广铨以三品京堂充出使德国大臣。冬10月癸酉，皇太后圣寿节，停筵宴。癸未，见英使朱尔典、比使柯霓雅于乾清宫。乙酉，裁并广东陆路、水路提督为广东提督。丁亥，见日本公使林权助等于勤政殿。戊子，浏阳、醴陵匪巫王永求、陈显龙倡乱，官军擒斩之。己丑，拨漕折30万备赈江苏。辛卯，立官报局于京师。11月己亥，留广东京饷10万备赈。壬寅，免广西锑矿出井税。甲辰，拨陕西官帑8万助赈江苏。戊申，诏升孔子为大祀，所司议典礼以闻。癸丑，诏各省议币制。丁卯，建曲阜学堂，发内帑10万济工。是月，见墨使胡尔达于勤政殿，德使雷克司、法使巴思德、英使朱尔典于乾清宫。12月癸亥朔，日有食之。丁卯，加京官养廉。甲戌，改驻各国公使为二品实官。是冬，赈普宁、赵州、罗平、师宗灾，江宁、扬州水灾。免滦平、安州涝灾粮赋，永城额赋，陕西咸宁等处逋赋，永平、太和、昆明灾地欠粮。33年丁未春正月甲辰，见各国公使于乾清宫。庚戌，裁各部小京官。2月甲子，有泰以贻误藏事褫职，谪戍军台。壬申，留苏漕15万备赈。3月丙申，见日本公使林权助等于勤政殿。戊戌，长春、哈尔滨辟商埠。己亥，改盛京将军为东三省总督，裁吉林、黑龙江将军，改置奉、吉、黑三巡抚，授徐世昌钦差大臣，为东三省总督。壬寅，命府尹孙宝琦充出使德国大臣。壬子，命天 pg715 津道梁敦彦充出使美墨秘古大臣。丙申，命陆徵祥充保和会专使大臣，李经方充出使英国大臣，钱恂充出使和国大臣。丁巳，昆冈卒。是春，免中卫被水及榆林等属逋赋，云南旱灾等州县逋粮及额赋。4月甲子，裁各省民壮捕役，改设巡警。绥来地震。乙丑，御史赵启霖坐污蔑亲贵褫职。辛未，更定东三省官制，奉天、吉林、黑龙江各设行省公署，以总督为长官，巡抚为次官，置左右参赞，分领承宣、谘议两，分设交涉、旗务、民政、提学、度支、劝业、蒙务七司，各置司使及提法使、督练处等官。己卯，祈雨。辛巳，以江北水灾，严米粮出口禁。丁亥，定陆海军官制，陆军部设两、10司，军谘处五司，海军部六司。戊子，命衍圣公孔令贻稽查山东学务。5月癸巳，巴塘等属喇嘛胁河西蛮作乱，官军讨平之。乙未，命王士珍以侍郎衔署江北提督。丙申，西陵禁山火。丁酉，瞿鸿禨罢。己亥，授鹿传霖军机大臣，命醇亲王直军机。辛丑，王文韶罢，命张之洞协办大学士。癸卯，崇礼卒。丁巳，改按察使为提法使，置巡警、劝业道，裁分守、分巡各道，酌留兵备道，及分设审判，备司法独立，增易佐治员，备地方自治，期15年内通行。戊午，诏：“宪法，官民均有责任，凡知所以预备之方、施行之序者，许各条举，主者甄采以闻。”安徽候补道徐锡麟刺杀巡抚恩铭，锡麟捕得伏诛。6月辛酉，命李家驹充出使日本大臣。丙寅，复御史赵启霖官。壬申，自4月不雨，至于是日雨。授张之洞体仁阁大学士，鹿传霖协办大学士。乙酉，停万寿筵宴。永定河决。是夏，免新化被水额赋，伊通被贼逋课，云南旱灾等州县乙未，赈云南饥及直隶水灾。Pg 716。秋7月辛卯，诏中外臣工议化除满、汉。甲午，改考察政治馆为宪政编查馆。其军机大臣、大学士、参预政务大臣会议事，于内阁行之。壬寅，懿旨遣杨士琦赴南洋各埠考察，奖励华侨。免赵州、禄丰被灾额赋。赈顺天等属灾民，及浏阳、邵阳蛟灾。甲辰，诏以匪徒谋逆，往往假革命名词，巧为煽诱。各督抚当设法解散。获犯拟罪，分别叛逆、盗匪科论，被胁及家属不知情者勿株连。命张荫棠为全权大臣，与英人议藏约。敬信卒。己酉，定限年编练陆军36镇。丙辰，命张之洞、袁世凯并为军机大臣，以袁世凯为外务部尚书。丁巳，命杨士骧署直隶总督兼北洋大臣。戊午，李经迈以母病免，命雷补同充出使奥国大臣。己未，河决孟县。8月辛酉，上不豫，诏各省荐精通医理者。命汪大燮使英国，达寿使日本，于式枚使德国，俱充考察宪政大臣。壬戌，置京师高等审判。己巳，置总检察。庚申，立资政院，以贝子溥伦、孙家鼐为总裁。乙亥，命伍廷芳充出使美国大臣，萨荫图充出使俄国大臣。己卯，诏以各省驻防习为游惰，命各将军等授田督耕，归农后，一切归有司治理。庚辰，裁奉天驿站，设文报局。壬午，诏中外臣工研究君主立宪政体。预定自治章程。甲辰，见德使雷克斯、日使阿部守太郎于仁寿殿。谕神机营卫队及官兵归陆军部管辖。9月辛卯，诏议定满、汉礼制、刑律，考定度量权衡画一制度章程。是日，以烟习未除，敕责庄亲王载功、睿亲王魁斌、都御史陆宝忠、副都御史陈名侃解职，迅速戒断，并谕内外文武，限3月净尽，否即严惩。癸巳，命沈家本、俞廉三、英瑞充修订法律大臣。己亥，命各省立谘议局，公举议员，并筹设州县议事会。壬寅，日本以水灾来告籴，输江、皖、浙、鄂诸省米粮60万石济之。甲辰，命各省立调查局，各部院设Pg 717统计处。予游学毕业生章宗元等进士、举人出身有差。戊申，湖北按察使梁鼎芬言挽回时局，莫亟于禁贿赂，绝请托，劾奕劻、袁世凯等夤缘比附，贪私误国。廷旨以有意沽名，斥之。是月，免云南旱伤等州县税粮。赈怀宁等县水灾。冬10月乙丑，命派孙家鼐、荣庆、陆润庠、张英麟、唐景崇、宝熙、朱益藩进讲经史及国朝掌故。永定河合龙。戊辰，皇太后圣寿节，停筵宴。壬申，见日使林权助等于勤政殿。丙戌，哲布尊巴丹胡图克图进方物。11月庚寅，广西匪踞南关炮台，责张鸣岐督剿，寻复之。戊申，严聚众开会演说之禁。谕各省整顿学堂，增订考核劝戒法。壬子，见俄使璞科第等于乾清宫。以内外臣工条议币制，用两用圆，互有利害，谕各督抚体察筹议以闻。发帑50万济广西军。12月戊午朔，复分置广东陆路提督、水师提督。癸亥，裁吉林副都统，置交涉、民政、度支三司使暨提法使、劝业道。予进士馆游学毕业学员杨兆麟等进叙有差。壬申，裁山东粮道，置巡警、劝业二道。甲戌，谕热河围场办屯垦，裁驻防官兵。乙亥，命吕海寰充督办津浦铁路大臣。丙子，那桐兼督办税务大臣。辛巳，赏总税务司赫德尚书衔。丙戌，再停布特哈贡貂1年。是冬，免云南被旱、直隶被潦暨陕西逋赋。赈云南等属蛟灾，四川水灾，广东风灾水灾。34年戊申春正月丁亥朔，授醇亲王载沣为军机大臣。庚寅，见各国公使于乾清宫。己亥，以京师银价骤高，物直踊贵，发帑50万，命顺天府尹贬价收钱，并令各省厂铸当十铜圆，定额外加铸三成1文新钱，以资补救。甲寅，建兰州黄河铁桥。丙午，见奥使顾新斯基于勤政殿。是月，免云南昆明等 PG 718 县逋赋，浙江仁和等场灶课，湖南邵阳额赋。2月戊午，祭大社、大稷，是后祀典不克亲行，皆遣代。庚申，赏赵尔丰尚书衔，为驻藏大臣，仍兼边务大臣。癸亥，诏增给满大臣暨各旗官10成养廉，更定御前大臣以下等员津贴。丙寅，谕京、外清庶狱。甲戌，京师劝工陈列所灾。丙子，谕以禁烟议成，英人许分年减运，见已实行递减。相约试行3年，限满再为推减。转瞬期至，其何以答友邦？民政、度支二部迅订稽核章程，责成督抚饬属将减种、减食，切实举办以闻。丁丑，召达寿还，命李家驹为考察宪政大臣，胡惟德充出使日本大臣。壬午，黄诰罢，调钱恂为出使义国大臣，以陆征祥为出使和国大臣。3月壬辰，命恭亲王溥伟、鹿传霖、景星、丁振铎充禁烟大臣，立戒烟所，专司查验。丙午，廓尔喀贡方物。甲寅，以湛深经术，赐湘潭举人王闿运检讨。是月，免云南被灾新旧额赋。夏4月丙辰，见日使林权助等于勤政殿。绥远城将军贻谷有罪褫职，逮下刑部狱，寻籍其家，命信勤充垦务大臣，兼署绥远城将军。丁巳，裁安徽安庐滁和道。己未，越匪陷河口，命刘春霖以三品京堂帮办云南边防，前敌诸军归节制。戊辰，裁贵州粮道、贵西道。己巳，见各国公使希特斯等于仁寿殿，赐宴。庚辰，云南官军败匪于田房，复四隘，旋克大小南溪及河口，发帑犒军。5月乙酉朔，滇匪平。丁亥，裁巴塘、里塘土司，置流官。壬辰，上疾复作，命直省荐精通医理者。癸巳，录中兴功臣多隆阿、向荣、江忠源、罗泽南、骆秉章、张国梁、李续宾、彭玉麟、杨岳斌、鲍超、李孟群、程学启、刘松山、冯子材等后，升叙有差。甲午，修曲阜孔子庙。癸卯，襄河决，飓风为灾。PG 719。庚戌，郎中曹元弼进所著礼经校释，赏编修。癸丑，广东大雨，东西北三江并溢，冲决围堤。6月丁巳，前祭酒王先谦进所著尚书孔传参正、汉书补注、荀子集解、日本源流考，赏内阁学士衔。甲子，免广西矿地出井、出口两税5年。庚午，予进士馆游学毕业学员黎湛枝等进叙有差。甲戌，命张之洞兼督办粤汉铁路。乙亥，允达赖喇嘛入觐。丙子，以美国减收赔款，命唐绍仪充专使致谢，兼赴东西洋考察财政，议免厘加税。乙卯，授杨士骧直隶总督兼北洋大臣。辛巳，法部主事陈景仁等请3年后开国会，诏以景仁倡率生事，褫职交管束。是夏，免云南水旱雹灾、奉天水灾荒地额赋。赈江苏风雹灾、湖北水灾。发部帑5万赈察哈尔蒙旗及两翼牧群灾，又部帑10万赈广东广州、肇庆、阳江各属水灾。秋7月壬辰，裁黑龙江爱珲等三副都统，增置爱珲道、呼伦贝尔道。丙申，释苏元春回。己亥，免铁路公司税3年。庚子，以各省设政闻社敛财结党，阴扰治安，谕所在严禁。辛丑，修浙江海塘。癸卯，广西巡勇叛变，戕杀统将，张人骏督剿之。丙午，命三品卿衔胡国廉总理琼崖垦矿事。庚戌，置云南交涉使。是月，山东、安徽蝗。8月甲寅朔，宪政编查馆、资政院上宪法、议院、选举各纲要，暨逐年筹备事宜。诏颁行京外官署依限举办，每6阅月胪列成绩以闻。辛未，命姜桂题总统武卫左军。戊寅，见俄使廓索维慈、和使希特斯等于仁寿殿。己卯，命荫昌、端方校阅秋操。庚辰，马玉昆卒，晋二等轻车都尉。辛巳，命荫昌充出使德国大臣。壬午，遣御前大臣博迪苏往保定迎劳达赖喇嘛。9月癸未朔，予先儒顾炎武、王夫之、黄宗羲从祀文庙。PG 720。乙酉，美军舰游历至厦门，遣贝勒毓朗、梁敦彦往劳问。己丑，开宁夏渠垦田。庚寅，达赖喇嘛至京，寻于仁寿殿觐见。癸巳，颁画一币制。丙申，允邮传部请，试办本国公债。戊戌，予进士馆毕业陈云诰等叙进有差。庚子，见英使朱尔典等于仁寿殿。癸卯，予游学毕业陈振先等出身，进士馆毕业叶光圻等叙进各有差。己酉，裁四川成教龙茂道，增置巡警、劝业两道。辛亥，诏以前筹备宪政事宜尚有未尽，谕各部院依前格式，各就职司所系，分期胪列奏明，交编查馆覆核，取旨遵行。是秋，免云南会泽被水逋赋，楚雄等县及湖南溆浦被水额粮。发帑10万赈湖北、湖南灾民。复赈甘肃灾，广东风灾、水灾，广西、浙江、黑龙江、福建水灾。冬10月甲寅，见日使伊集院彦吉于勤政殿。广州、肇庆等属飓风为灾，谕施急赈。戊午，赐达赖宴于紫光阁。壬戌，皇太后圣寿节，停筵宴。达赖祝嘏，进方物，懿旨加封诚顺赞化西天大善自在佛，岁赐廪饩万金，遣归藏。壬申，上疾甚。懿旨，醇亲王载沣之子溥仪在宫中教养，复命载沣监国为摄政王。癸酉，上疾大渐，崩于瀛台涵元殿，年30有8。遗诏摄政王载沣子溥仪入承大统，为嗣皇帝。皇太后懿旨，命嗣皇帝承继穆宗为嗣，兼承大行皇帝之祧。宣统元年正月己酉，上尊谥曰同天崇运大中至正经文纬武仁孝睿智端俭宽勤景皇帝，庙号德宗，葬崇陵。论曰：德宗亲政之时，春秋方富，抱大有为之志，欲张挞伐，以湔国耻。已而师徒挠败，割地输平，遂引新进小臣，锐意更张，为发愤自强之计。然功名之士，险躁自矜，忘投鼠之忌，而弗恤其罔济，言之可为于邑。洎垂帘再出，韬晦瀛台。外侮之来，衅自内作，卒使八国连兵，六龙西狩。庚子以后，怫郁摧伤，奄致殂落，而国运亦因此而倾矣。呜呼，岂非天哉！PG 721，卷第25，本纪第25。宣统皇帝本纪。宣统皇帝名溥仪，宣宗之曾孙，醇贤亲王奕譞之孙，监国摄政王载沣之子也，于德宗为本生弟子。母摄政王嫡福晋苏完瓜尔佳氏。光绪32年春正月14日，诞于醇邸。34年冬10月壬申，德宗疾大渐，太皇太后命教养宫内。癸酉，德宗崩，奉太皇太后懿旨，入承大统，为嗣皇帝，嗣穆宗，兼承大行皇帝之祧，时年3岁。摄政王载沣奉太皇太后懿旨监国。军国机务，中外章奏，悉取摄政王处分，称诏行之，大事并请皇太后懿旨。诏行3年丧。甲戌，尊圣祖母慈禧端佑康颐昭豫庄诚寿恭钦献崇熙皇太后为太皇太后，兼祧母后皇后为皇太后。先是，太皇太后病亦未愈。是日崩。乙亥，申严门禁。丁丑，尊封文宗祺贵妃为祺皇贵太妃，穆宗瑜贵妃为瑜皇贵妃，珣贵妃为珣皇贵妃，瑨妃为瑨贵妃，大行皇帝瑾妃为瑾贵妃。戊寅，停各省进方物。己卯，诰诫群臣，诏曰：军国政事，由监国摄政王裁定，为大行太皇太后懿旨。自朕以下，一体服从。嗣后王公百官，倘有观望玩违，或越礼犯分，变更典章，淆乱国是，定即治以国法，庶无负大行太皇太后委寄之重，而慰天下臣民之望。庚辰，颁大行皇 PG 722 帝遗诏。安庆兵变，剿定之。11月乙酉，颁大行太皇太后遗诰。诏四时祭飨祝版，醇贤亲王称曰“本生祖考醇贤亲王”，嫡福晋称曰“本生祖妣醇贤亲王嫡福晋”。赈湖南澧州等属水灾。戊子，皇太后懿旨，皇帝万寿节，俟释服后，改于每年正月13日举行庆贺礼。庚寅，以即位前期告祭天地、宗庙、社稷、先师孔子，告祭大行太皇太后、大行皇帝几筵。辛卯，帝即位于太和殿，以明年为宣统元年。颁诏天下，罪非常所不原者咸赦除之。诏遵大行太皇太后懿旨，仍定于第9年内，宣统8年颁布宪法，召集议员。铸宣统钱。己亥，颁“中和位育”匾额于文庙。壬寅，内阁等衙门会奏监国摄政王礼节总目，诏宣布之。定守卫门禁章程，命贝勒载涛、毓朗、尚书铁良总司稽查。以副都统昆源管理察哈尔牧群。定军机处领班章京为从三品官，帮领班章京为从四品官。福建龙溪、南靖等县水灾，发帑银4万两赈之。乙巳，诏各省督抚督率司道考察属吏，秉公甄别。不肖守令罔恤民瘼者，重治之。立变通旗制处，命贝子溥伦、镇国公载泽、那桐、宝熙、熙彦、达寿总其事。谕内外臣工尚节俭，戒浮华。丙午，遣官告祭孔子阙里、历代帝王陵寝、五岳、四渎。戊申，皇太后懿旨，罢颐和园临幸。加恩庆亲王奕劻以亲王世袭罔替，贝勒载洵、载涛加郡王衔，皇太后父公桂祥食双俸，大学士以次锡赉有差。辛亥，冬至，祀天于圜丘，庄亲王载功代行礼，自是坛庙大祀皆摄。12月壬子朔，加上穆宗毅皇帝、孝静成皇后、孝德显皇后、孝贞显皇后、孝哲毅皇后尊谥。颁宣统元年时宪书。甲寅，立禁卫军，命贝勒载涛、毓朗、尚书铁良专司训练。裁湖南镇溪营游击、乾州协守备，减留乾州协各营兵。旌殉节故直隶提督马玉昆妾于氏。赈黑龙江、墨尔根、布特哈、黑水、大赉等PG 723 城水灾。免直隶河间等八州县被灾地亩粮租。丁巳，祈雪。命张之洞兼督办川汉铁路大臣。庚申，致仕大学士王文韶卒，赠太保。追予故云贵总督张亮基谥。民政部上调查户口章程表式。壬戌，袁世凯罢，命大学士那桐为军机大臣。癸亥，以梁敦彦为外务部尚书兼会办大臣。那桐免步军统领，以毓朗代之。乙丑，诏定西陵金龙峪为德宗景皇帝山陵，称曰崇陵。丁卯，复祈雪。己巳，度支部上清理财政章程。壬申，命张勋所部淮军仍驻东三省，办理剿抚事宜。癸酉，义大利地震灾，出帑银5万两助赈。宪政编查馆奏，京旗初选、复选事宜，应归顺天府办理。乙亥，谕各省清蠲缓钱粮积弊。丁丑，复祈雪。是日，雪。免陕西各州县光绪32年逋赋。戊寅，又雪。宪政编查馆上核复城乡地方自治，并另拟选举章程，诏颁行之。始制宝星，赐外务部总理、会办大臣及出使各国大臣。庚辰，设奉天各级审判检察。辛巳，裁江西督粮道，设巡警、劝业两道。宣统元年己酉春正月壬午朔，以大行在殡，不受朝贺。癸未，免江苏长洲等28州县荒废田地，暨昭文、金坛、丹徒、昆山、新阳、靖江、溧阳等七县漕屯银米。戊子，置呼伦贝尔沿边卡伦。庚寅，钦差大臣东三省总督徐世昌以病请免，不许。辛卯，皇太后圣寿节，停筵宴，不受贺。甲午，免云南阿迷州被灾逋赋。乙未，度支部奏改定币制，请仍饬会议。下政务处复议。开广西富川县锡矿。丁酉，禁置买奴婢。戊戌，以近年新设衙门，新建省分，调用人员，请加经费，不能综核名实，命中外切实考核裁汰，毋漫无限制。美利坚国开万国禁烟会议于江苏上海，端方莅会。乙亥，陈璧被劾罢，以徐世昌为邮传部尚书。调锡良为钦差大臣、东三省总督，兼管三省将军事。以李经羲为云贵总督。壬寅，命云南交涉使高而谦赴澳 Pg 724 门勘界。民政部上整顿京师内外警政酌改区章程。癸卯，上大行太皇太后尊谥，翌日颁诏天下。戊申，诏筹备立宪事宜，本年各省应行各节，依限成立，不得延误。谕核定新刑律，来年颁行。复已革广西提督苏元春原官。罢福建厦门贡燕。己酉，上大行皇帝尊谥庙号，翌日颁诏天下。庚戌，重整海军，命肃亲王善耆、镇国公载泽、尚书铁良、提督萨镇冰筹划，庆亲王奕劻总司稽查。罢铁良专司训练禁卫军大臣。2月壬子，修德宗实录。癸丑，谕京、外问刑衙门清讼狱，厘剔弊端。戊午，农工商部奏，荷兰将订新律，收华侨入籍，请定国籍法。下修订法律大臣会外务部议。庚申，免浙江仁和等场灶课钱粮。乙丑，宣示实行预备立宪宗旨，诏曰：“国是已定，期在必成。内外大小臣工，皆当共体此意，翊赞新猷。言责诸臣，亦应于一切新政得失利病，剀切敷陈。”丁卯，命西晏、乔树瞻、刘廷琛、吴士鉴、周自齐、劳乃宣、赵炳麟、谭学恒与荣庆、陆润祥、张英林、唐景崇、宝熙、朱一帆分日进讲。讲义令孙家鼐、张之洞核定。庚午，县政编察馆上统计。表示：甲戌，升鸦片烟禁。丙子，免云南宣威州备灾村庄银米。闰二月甲申，诏严预备立宪则成，戒不成，将成因循敷衍，放弃责任。乙伏至轮纪幽官，诏自京内外遭父母丧者，满、汉，皆离任厅中置。命前内阁学士陈宝琛总理理学馆。免浙江人和等三十二州县并行，沿二魏、杭、衢、盐三所荒废田地山塘町。曹寅米。丙戌，军机大臣、大学士纳同丁母忧，诏夺勤，百日。孝满改署任，仍入职。戊子，智库伦理刑司员。免广东新矿井。口水。与死侍安徽炮营管带官陈昌拥幽叙。辛卯，监国摄政王。班建王宫百官于文华殿。增设海参崴总领事。班刑度支部印花、票税。置直省财政监理官。丙申，裁湖北黄州、荆门、云阳、宜昌、施南、德安副将、参将、游击、都司、中军守备各官。P G七百二十五。出使大臣武廷芳与美国订立公断专约臣。丁酉，修崇陵。戊戌，立法镇贵州学堂，命贝勒御朗总理。乙巳，经赏年逾百岁甘肃。 故元州回民礼升朝，赐御书匾额。己酉，以大行在并，指年班。内外扎萨克蒙古汗王、贝勒、贝子、公、台吉、塔布囊等。及呼图克图喇嘛、西藏堪布、察木多帕克巴拉、回子伯克、土 斯、土舍、阔尔喀等无来京。三月辛亥，增设浙江巡警道、劝业道。甲寅，复前河南巡抚李贺年元官。庚申，皇太后懿旨，度支部每岁交近年节令款。银二十八万两，自京廷进。 辛酉，奉仪德宗景皇帝子宫于西陵梁阁庄行宫。甲子，以轮船招商局归邮传部管辖。乙丑，复裁奉天巡警道，增设陶昌等处兵备道、临长海等处分巡兵备道。 改奉景山海关道为景兴等处兵备道兼山海关监督，东边道为兴、凤等处兵备道，升新津为新津府。丙寅，免子宫经过宛平、良乡、涿州、房山、涞水五州县本年额赋十分之五，一州十分 之七，并赏民间平毁麦田银每亩一钱。己巳，诏复前户部尚书骊山、兵部尚书徐用仪、吏部左侍郎许景澄、内阁学士连元、太常寺卿、原厂、原官，并赐谥。命陆军协都统吴陆贞督办吉林边务。 裁山西雁平道。辛未，以前外务部左参议杨叔冲出使彼国。大臣。亚东、江孜、噶大克开布设官。丙子，增置奉天徽南直。 历。戊寅，四川总督赵尔巽、驻藏大臣赵尔丰助款兴学夏部优叙。赵尔巽捐连单足，赏御书，一睹宗亲，匾额。夏四月庚辰，以各国遣使来调，命贝子咸镇国将军、宰政使。日本，法部尚书戴鸿慈使俄罗斯报谢，他国命驻使将事。甲申，度支部立币制调查局，铸通行银币。乙酉，普免光绪14年讫光绪33年直省逋赋。癸巳，裁吉林珲春、三姓、宁古塔、伯都讷、阿勒楚喀各城副都统。置珲春兵备道、三姓兵备道。升改增置绥芬、延吉、五常、双城、宾州、临江诸府，伊通直 PG 726隶州，榆树直隶，宝清、绥远二州，珲春、滨江、东宁三，富锦、穆棱、和龙、桦川、临湖、汪清、额穆诸县。寻复设舒兰、阿城、勃利、饶河四县。甲午，命内阁、部院、翰林、科道会议德宗升祔大礼。乙未，祈雨。丙申，甘肃兰州、凉州、巩昌、碾伯、会宁各属灾，发帑银6万两赈之。壬寅，裁奉天左右参赞，承宣、咨议两。甲辰，复祈雨。戊申，谕禁烟大臣切实考验，毋许瞻徇敷衍。外省文武职官学堂，责成督、抚、将军、都统等严查禁。5月己酉朔，日有食之。辛亥，廷试游学毕业生进士黄德章等120人，授官有差。壬子，于式枚言，各省咨议局章程与普鲁士国地方议会制度不符。下宪政编查馆妥议。癸丑，陈启泰卒，以瑞澂为江苏巡抚。允浙江绅士为故兵部尚书徐用仪、吏部右侍郎许景澄、太常寺卿袁昶于浙江西湖立祠。甲寅，复祈雨。陕甘总督升允以疏陈立宪利弊罢，以长庚代之。乙卯，命广福署伊犁将军。丁巳，联豫、温宗尧奏陈西藏筹办练兵兴学事宜。己未，命世续署外务部会办大臣。杨士骧卒，以端方为直隶总督兼办理通商事务大臣，张人骏为两江总督兼办理通商事务大臣，孙宝琦署山东巡抚。辛酉，以乍丫地方曩属四川，命划归边务大臣管辖。甲子，谕农工商部趣各省兴举农林工艺各政。乙丑，复祈雨。是日雨。戊辰，复前协办大学士、户部尚书翁同龢原官。己巳，唐绍仪免奉天巡抚，以侍郎候补。辛未，立游美学务处。癸酉，河南省改编营制。甲戌，赈云南南宁州地震灾。丙子，诏立军咨处，以贝勒毓朗领之。摄政王代为统率陆海军大元帅，贝勒载洵、提督萨镇冰俱充筹办海军大臣。赈湖南澧州水灾。丁丑，命贝勒载涛管理军咨处事务。6月甲申，庆亲王奕劻免管理陆军部事。赈湖北汉阳等府水灾。乙酉，伊犁始编练陆军。丙戌，授程德全奉天巡抚，陈 PG 727 昭常吉林巡抚，周树模黑龙江巡抚。丁亥，开甘肃皋兰县、新城、西固城渠，以工代赈。己丑，赈云南弥勒县席尔等处地震灾。免云南太和县属上年被灾田粮。庚寅，复已故降调两广总督毛鸿宾原官。追予御贼殉难已故江苏常州府通判岳昌于常州府建祠。赈奉天安东水灾。甲午，吕海寰罢，以徐世昌充督办津浦铁路大臣，沈云沛副之。更奉天锦新道名锦新营口等处分巡兵备道。乙未，吉林大水，发帑银6万两赈之。赈湖南澧州、安乡、常德、岳州等州县水灾。丁酉，湖北荆州、汉阳两府潦，发帑银6万两，并命筹银20万两急赈之。辛丑，除热河新军营房占用圈地额租。壬寅，赈浙江钱塘等11县水灾。癸卯，罢张勋东三省行营翼长，命赴甘肃提督任。甲辰，命伍廷芳、钱恂俱来京，以署外务部右丞张荫棠为出使美墨秘古四国大臣，署外务部右参议吴宗濂为出使义国大臣。赵尔巽奏平四川宁远浅水倮夷。乙巳，赏京师贫民棉衣银，后以为常。丙午，命李准为广东水师提督。秋7月戊申朔，裁湖南常德、宝庆、永顺、岳州、澧州、临武、桂阳、宣奉、永州、武冈、沅州、绥靖、辰州、岭东各协营，暨抚标、提标副将、参将、游击、都司、守备等官。癸丑，浚辽河。丙辰，筹办海军大臣上拟定海军长官旗式章服图说，管理军咨处上酌拟军咨处暂行章程。赈江西萍乡等县水灾。丁巳，停秋决。法部上补订高等各级审判试办章程及拟定外省审判编制大纲。开四川重庆江北龙王洞煤铁矿。戊午，免云南鲁甸、镇雄二被灾田亩银米。甲申，南洋筹设劝业会，命南洋大臣、两江总督张人骏为会长，各省筹办协会，出品免税厘。辛酉，德宗景皇帝梓宫奉移山陵，免所过各州县旗租，并赏籽种银。甲子，裁河南粮盐道，增置巡警、劝业二道。戊辰，谕直省整饬积谷。恤以死建言颐和园八品苑副永麟。pg 728。庚午，增设南洋各岛领事。壬申，学部立图书馆于京师。洪江会匪姚仁山伏诛。丙子，湖北平粜。8月丁丑朔，考察宪政大臣李家驹进日本司法制度考等书。辛巳，开黑龙江墨尔根嫩江甘河煤矿。甲申，改吉林滨江道为西北路道，西路道为西南路道，并前设之东北路道、东南路道，俱名分巡兵备道。乙酉，赈福建福州风灾，热河开鲁、平泉两州县水灾。丙戌，藏番不靖，赵尔丰剿定之。命候补内阁学士李家驹协理资政院事。戊子，京张铁路工成。除浙江镇海县开浚河道挖废民灶田地银米。己丑，开湖南平江金矿、新化锑矿、常宁铅矿。庚寅，予救父捐躯湖北黄陂县举人陈鸿伟孝行，宣付史馆。丁酉，大学士孙家鼐、张之洞并以病乞休，诏慰留之。戊戌，农工商部奏试行劝业富签公债票。己亥，大学士张之洞卒，赠太保，入祀贤良祠。命戴鸿慈在军机大臣上学习行走。以廷杰为法部尚书，葛宝华为礼部尚书。庚子，调诚勋为热河都统，以溥良为察哈尔都统。癸卯，京师开厂煮粥济贫民，发粟2500石有奇，已改设教养局、习艺所者仍给之，遂以为常。乙巳，修订法律大臣进编定现行刑律，下宪政编查馆核议。丙午，诏以9月初一日为各省召集议员开议之期，特申诰诫。谕曰：咨议局议员于地方利弊当切实指陈，妥善计划。勿挟私心以妨公益，勿逞意气以紊成规，勿见事太易而议论稍涉嚣张，勿许可权不明而定法或滋侵越。各督抚亦当虚心采纳，裁度施行，以期上下一心，渐臻上理。至开局以后，各督抚尤应遵照定章，实行监督，务使议决事件不稍逾越许可权，违背法律。共摅忠爱，以图富强，朕实有厚望焉。是月，载洵、萨镇冰出洋考察海军。9月丁未朔，始制爵章颁赐。辛亥，荷兰保和会条约成，分别批准画押。癸丑，命赵尔巽兼署成都将军。乙卯，内阁会pg. 729，奏德宗升祔大礼。诏穆宗毅皇帝、德宗景皇帝同为百世不祧之庙，宜以昭穆分左右，不以昭穆分尊卑。定德宗升祔太庙中殿，供奉西又次楹又五室穆位。前殿于文宗显皇帝之次，恭设坐西东向穆位。奉先殿准此，永为定制。丁巳，赏陆军贵胄学堂毕业学生子爵成全等侍卫及进叙有差。己未，资政院上选举章程。壬戌，德人游历云南，为怒夷所害，捕诛之。甲子，豫河安澜。赈广东省城及南海各县水灾。乙丑，锡林果勒盟阿巴嘎、阿巴哈纳尔、浩齐特、乌珠穆沁灾，发帑银3万两赈之。赈云南镇雄等州县水灾。丙寅，黄河安澜。授鹿传霖体仁阁大学士，吏部尚书陆润庠协办大学士。赏游学毕业生项骧等举人。辛未，升翰林院侍讲学士为正四品，侍读、侍讲从四品，撰文秘书郎、修撰正五品，编修、检讨从五品。颁爪哇侨民捐立学堂匾额。癸酉，南河安澜。是月，韩人安重根戕日本前朝鲜统监伊藤博文于哈尔滨。冬10月丁丑朔，四川西昌、会理交界二板房夷匪为乱，官军剿平之。成都将军马亮卒。庚辰，葬孝钦显皇后于菩陀峪定东陵，免梓宫经过州县地方额赋，并赏平毁麦田籽种银。乙酉，孝钦显皇后神牌祔太庙，翌日颁诏天下。丙戌，定成都将军勿庸统辖松潘、建昌。以玉昆为成都将军。丁亥，直隶总督端方坐违制夺职。调陈夔龙为直隶总督，兼办理通商事务大臣，瑞澄署湖广总督，宝棻为江苏巡抚。以孙宝琦为山东巡抚，丁宝铨为山西巡抚。己丑，诏第一、二届筹办宪政事宜，内外诸臣应竭诚负责，并命宪政编查馆稽核所奏成绩，有因循敷衍、措置迟逾者，甄劾以闻。庚寅，宪政编查馆上厘定各省提法使官制章程。开库伦哈拉格囊围金矿。延祉以疾免，命三多署库伦办事大臣。辛卯，江苏溧阳、金坛、荆溪、宜兴、丹徒、丹阳、震泽等县灾，发帑银3万两赈之。癸巳，民政部奏，援案请赏 PG 730 米石，核定各厂院实需数目，收养贫民，诏行之。赈云南大姚、文山等县水灾。甲午，大学士孙家鼐卒，赠太傅，入祀贤良祠，赏银治丧。诏以已故五品卿衔山西即用知县汪宗沂经学卓越，宣付史馆。赏食饷闲散宗室、觉罗人等1月钱粮，暨孤寡半月钱粮，八旗、绿、步各营官兵半月钱粮，岁以为常。丁酉，免云南元江州属被水田亩银米。庚子，东明黄河安澜。癸卯，除广东缉匪花红，自今文武官有再收花红者以赃论。复前礼部尚书李端棻原官。甲辰，停今年吉林珠贡。乙巳，顺天绅士请为已故户部尚书立山、内阁学士联元立祠，许之。11月戊申，免直隶武清等11县额赋旗租，开州、东明、长垣等三州县额赋。己酉，上兼祧母后皇太后徽号曰隆裕皇太后，翌日颁诏天下。癸丑，民政部上府州县自治选举章程。癸亥，复前福建巡抚张兆栋原官。设黑龙江爱珲沿边卡伦20，自额尔古讷河讫于逊河口。乙丑，置督办盐政大臣，以载泽为之，产盐省分督抚为会办盐政大臣，行盐省分督抚俱兼衔。丙寅，授陆润庠体仁阁大学士，戴鸿慈以尚书协办大学士。辛未，以贝勒毓朗为步军统领。癸酉，都察院上互选规则。乙亥，学部上女学服色章程。予绝学专家已故候选同知直隶州知州华蘅芳，与其弟故直隶州州判世芳，及已故二品封职徐寿俱宣付史馆。12月己卯，诏求直言。辛巳，增置奉天安图、抚松二县。壬午，赏游学专门詹天佑等工科、文科、法科进士，工科、格致科举人。癸未，免山东青城等89州县及卫所盐场本年钱粮。乙酉，德宗景皇帝神牌升祔奉先殿。赏一产三男河南柘城县民妇张刘氏、通许县民妇田厉氏米布。赈广东佛山等13县灾。丙戌，定太医院院使为四品。戊子，录咸丰、同治年间戡定发、捻、回诸匪功臣后，叙官有差。除珲春军队营房占用PG 731 旗户地亩租。庚寅，赵尔丰奏四川德格土司多格生吉纳土，改设流官，赏土舍都司世袭。壬辰，庆亲王奕劻免管理陆军贵胄学堂，以贝勒载润代之。癸巳，增置热河隆化县。乙未，宪政编察馆上禁烟条例，颁行之。复固前湖南巡抚陈宝贞原官。丙申，县镇编察馆上禁买卖人口条款。戊戌，法部上法官陈介章。辰己亥，县镇编察馆上京师地方自治选举章程。庚子，申太。一院左右院判为五品。壬寅，县镇编察馆上抚州县地方自治章程，并抚州县议事会议员选举章程。癸卯，县镇编察馆上法院编制法，并法官考试任用、司法区城分化及初级暨地方审判管辖案件各暂行章程。二年庚戌春正月丙午朔，不受朝贺。己酉，广州新军作乱。 练军讨平之。辛亥，赵以人心浮动，党会繁多，混入军营，举引山货，命军资处、陆军部、南北洋大城新旧诸军严密稽查。军人由衷服从长官命令，如有聚众开会演说，并严查禁。乙己 林大通现住松花江南岸，更名方镇县。乙卯，广东革命党网站。魁等伏诛。丁巳，达赖喇嘛换穿兵制出奔，遇连玉等人遣援，迎护回藏。辛酉，赵夺阿旺罗布藏土不丹假错寄寨汪区却勒朗。 结达赖喇嘛名号。盐政处尚督办盐政试行章程。癸亥，协办大学士戴弘辞促赠太子少保衔，赏银治丧。吕海奂等上中国红十字会章程，命盛宣怀充会长。监察御史江春林以论庆亲王议 匡务国，敕回原衙门。命邮传部尚书徐世昌协办大学士、内阁学士吴玉生在军机大臣上学习行走。甲子，管理军资处贝勒戴 涛请赴日本、美、英、法、德、意、澳、俄八国考察陆军。辛未，英国举行万国行律改良会，法部奏遣检察长徐迁往与会。甲戌，诏谕备立宪，移画除陈建、西敏一同。 字金满，汉文武诸臣陈奏事件，一律称陈，以昭化议而示大同。二月乙亥朔，连御请以新噶勒丹池巴罗布藏丹巴代理前藏。P G七百三十二。事务。丙子，晋阳商湖南购运米食。辛巳，铁粮以给免，以应 昌为陆军部尚书，梁敦彦为税务处会办大臣，免浙江人和、海沙、暴狼、奴隶四场，即江苏恒普、浦东二场荒芜，造荡宣统元年。不可。壬午，免陕西榆林等四州县旧欠，榆林抚仓粮米草粟。 乙酉，以内阁侍读学士梁臣为出使德国大臣。丁亥，民政部上修正暴律，下县镇编察馆合奏。己丑，复发镐银三万两镇安徽灾。壬辰，免吉林五常，划电县宣统元年不复。甲午，连御 奏拉里森俗纪公布番兵投诚规划。丙申，革保华促，调荣庆为礼部尚书，以唐景崇为学部尚书。己亥，与故湖北提督夏毓秀游叙。癸卯，县镇编察馆上行政纲目。筹办海军大臣奏各司名。木执掌。三月以四朔，王世贞以吉勉命雷震春署江北提督。己酉，云南威宁邪匪袭昭城，官军剿灭之，匪首李老么伏诛。辛亥，湖南民饥倡变，谕擒首要，散胁从。壬子，湖南巡抚岑春蓂罢，命杨文鼎暂代之。遣杨士琦赴南洋充劝业会审查总长。丁巳，祈雨。庚申，雨。追复故海军提督丁汝昌原官。废秋审覆审旧制。谕沿江各省督抚平粜。河南巡抚吴重熹免，以宝棻代之。调程德全为江苏巡抚。壬戌，予遗爱在民故太常寺卿袁昶安徽芜湖县建祠。癸亥，裁奉天巡抚。授广福伊犁将军。甲子，革命党人汪兆铭、黄复生、罗世勋谋以药弹轰击摄政王，事觉，捕下法部狱。庚午，旌殉夫烈妇山东曲阜孔令保妻潘氏，宣付史馆。夏4月甲戌朔，诏资政院于本年9月1日开院，钦选宗室王公世爵、宗室觉罗、各部院官暨硕学通儒议员88人，前期召集。丙子，裁福建督粮道，增设巡警道、劝业道。丁丑，命载涛充专使大臣，往英国吊祭。戊寅，赏游学毕业生吴匡时等七人工科进士、法政科举人有差。庚辰，宪政编查馆、修订法 pg 733 律大臣进现行刑律，命颁行之。诏曰：“此项刑律，为改用新律之预备。内外问刑衙门，当悉心讲求，依法听断，毋任意出入，致枉纵。”癸未，诏：“各省增设巡警、劝业两道，原期保卫治安，振兴实业。督抚于已补人员悉心考核，如不能胜任，或于缺不宜，即奏明另补，毋回护瞻徇。”乙酉，联豫请西藏曲水、哈拉乌苏、江达、山南、硕般多及39族地方各设委员一人，并停藏番造枪、造币两厂。前出使意大利大臣钱恂进和会条约译诠。丁亥，以江北盐枭、会匪出没靡常，谕雷震春剿抚之。己丑，度支部上币制兑换则例。诏：“国币单位，定名曰圆。暂就银为本位，以1圆为主币，重库平7钱2分。另以5角、2角5分、1角三种银币，及5分镍币，2分、1分、5厘、1厘四种铜币为辅币。圆、角、分、厘，各以10进。著为定制。”以联芳为荆州将军。庚寅，定续选纳税多额10人为议员。辛卯，命邮传部侍郎汪大燮充出使日本大臣。癸巳，梁敦彦以疾免，以邹嘉来署外务部尚书兼会办大臣。除湖北石首县文义洲地方租课、芦课。丙申，湖南巡抚岑春蓂褫职。5月丙辰，升四川宁远阿拉所巡检为盐边抚夷通判。戊午，湖南常德府水潦灾，发帑银2万两赈之。李经羲奏云南永昌府属镇康土州改流官，增置永康州。免云南陆凉州被旱银粮。辛酉，赈江北海州等处水灾。癸亥，都察院代递咨议局议员孙洪伊等并直省旗籍代表等呈请速开国会。赵仁四九年筹备完全，在行将指定期召集议员宣谕之。甲子，免湖南苗疆店名。 欠租：湖南凤凰、乾州、永绥、宝靖、泸溪、麻阳、古丈坪七。现积欠屯租古时。己巳，镇湖北灾。辛未，裁缝天同江河防同。之。六月壬午，黑龙江灾，发镗银二万两镇之。乙酉，汪大燮 进考察英国宪政编辑各书。己丑，命筹办海军事务大臣贝勒宰。P G七百三十四。寻冲参与政务大臣。壬辰，命外务部侍郎胡惟德充税务处帮办大臣。丙申，诏各省督抚劳于行政，急于筹款，而横疏于 察吏。不知吏治不修，则劳民伤财，乱端且从此起，新政何由而行？其各慎选幕令，为的责人，思惟绥靖地方治计。务须 诏各部院、各督抚严核贪官污吏，并谕贵戚及中外大臣敦品例行，整功律数。己亥，命宰则授勋会阿木尔灵归，载润察办。乾丰营纪内务府三旗护军营，厘定章程以文。是月，山东莱阳 声明乡筹，匪守区司文聚众万余，围攻城邑，截杀官兵，海洋。亦因征收钱粮积变，旋并平定之。秋七月甲辰，裁福建都粮道，置劝业道。 瑞兴勉，以至瑞，为杭州将军。乙巳，瑞邓、杨文鼎奏襄省匪事蔓延，拟行清乡。法从之。戊申，诏农工商部会同各督抚等调查矿产，筹筹开 办。庚戌，诏去各督抚查造官民荒田及气候土宜图册，并兴举公益实业，报农工商部奏闻。壬子，农工商部力度量权衡用气 制造厂。癸丑，贝勒载涛奏考察各国军政、军人犯罪、统规军法会议处审断，非普通裁判所得语文。谕诏行之。甲寅，世序。吴玉生免军机大臣，以玉朗、徐世昌为军机大臣。命唐绍遗署 邮传部尚书。玉朗免步军统领，并专司训练禁卫军大臣。命乌镇兼署步军统领，设各省交涉使。新疆陆军营官田锡年以擅杀酿卞福珠。丙辰，安徽皖南、南陵、宿州、灵璧等属辽灾，发镗 银四万两镇之。丁巳，法部尚丘省条款。庚申，前江西提学使、浙路总理汤寿乾以和盛宣怀为苏浙路罪魁祸首，夺职。辛酉，镇皖北鸡鸣，以钟瑞为科布多办事大臣。连魁免新疆巡抚，以何晏升代之，改各省按察使为提法使。甲子，大学士陆传麟卒，赠太保，入祀贤良祠，赏银治丧。乙丑，命外务部参议尚行走。 沈瑞林充出使澳国大臣，外务部右丞刘裕林充荷兰万国禁烟大会全权委员。戊辰，奉天开葫芦岛港。己巳，至黑龙江乐河直。P G七百三十五。 李同之。是月，载巡、萨镇兵赴往美利坚、日本两国考察海军。八月甲戌，至奉天镇东线。乙亥，清瑞免，以铁粮为江宁将军。 癸未，命沈嘉本充资政院副总裁。甲申，以外务部右丞刘玉麟充出使英国大臣。丁亥，理藩部奏变通禁止出边开垦地亩，民人聘娶蒙古妇女，内外蒙古不准延用内地书吏教读，公牍不得擅用汉文，蒙古人不得用汉字命名等旧例，许之。增置四川昭觉县。己丑，联芳免，以凤山为荆州将军。命荫昌兼训练近畿各镇大臣。甲子，命近畿陆军各镇俱归陆军部管辖。裁近畿督练公所。增置奉天盐运使。改四川盐茶道为盐运使，茶务归劝业道管理。乙未，以奏报禁种烟苗粉饰，下吉林、黑龙江、河南、山西、福建、广西、云南、新疆诸省督抚部议，申谕各省严切查禁。丙午，授徐世昌为体仁阁大学士，以吏部尚书李殿林协办大学士。丁酉，以廓尔喀额尔德尼王毕热提毕毕噶尔玛生写热曾噶扒噶都热萨哈拒西藏求援兵，诏嘉奖之。庚子，赈陕西华、渭南两州县潦灾。9月辛丑朔，资政院举行开院礼，监国摄政王莅会颁训词。壬寅，赏游学毕业生吴乃琛等459人文、医、格致、农、工、商、法政进士、举人有差。癸卯，免甘肃河、金、渭源、伏羌、安定、会宁、宁灵、循化、秦九州县上年被灾地亩钱粮草束。丙午，江北徐州等属雨潦灾，命度支部发帑赈之。乙巳，署绥远城将军、督办垦务大臣信勤以疾免，调堃岫代之。以奎芳为乌里雅苏台将军。戊申，命度支部再发帑银2万两赈皖北灾。壬子，张人骏以上海市情危急，请借洋款酌剂，并输运库帑银50万两，许之。癸丑，永定河安澜。赈四川绵竹等县水灾。甲寅，裁海龙围场总管。丙辰，诏直省举贤良方正，从严甄取。己未，予积赀兴学山东堂邑义丐武训事实宣付史馆。PG736。裁湖南常德府同知、宝庆府长安营同知。癸亥，谕绥远城垦务紧要，沿边道以下官，凡关垦务者，均听垦务大臣节制。丙寅，杨枢以疾免，命农工商部右丞李国杰充出使比国大臣。赈黑龙江水灾。丁卯，袁树勋以疾免，命张鸣岐署两广总督。以沈秉堃为云南巡抚。戊辰，裁贵州副将、游击、都司、守备等官。免新疆迪化等11县民欠钱粮、籽种。10月癸酉，诏改于宣统5年开国会，以直省督抚多以为言，复据顺天直隶各省谘议局人民代表请愿速开国会，故有是命。甲戌，命溥伦、载泽充纂拟宪法大臣。乙亥，黄河安澜。丁丑，广西岑溪匪乱，官军剿定之，匪首陈荣安伏诛。程文炳卒，以程允和为长江水师提督，命甘肃提督张勋接统江南浦口各营。免甘肃灵州水灾银米。庚辰，增韫奏浙江裁绿营改编水师。辛巳，诏以缩改宣统5年开设议院，责成各主管衙门切实筹备。民政、度支、法、学诸部俱有应负责任，提前通盘筹划，分别最要、次要，详细以闻，并诫勉直省督抚淬厉精神，切实遵行，毋再因循推诿，致误限期。壬午，何彦升卒，以袁大化为新疆巡抚。戊戌，予故大学士、前署两广总督张之洞于江宁省城建祠。11月癸卯，罢陆军尚书、侍郎及左右丞、参议，改设陆军大臣、副大臣各一人。置海军部，设海军大臣、副大臣各一人。以荫昌为陆军大臣，寿勋副之。贝勒载洵为海军大臣，谭学衡副之。乙巳，命海军提督萨镇冰统巡洋长江舰队。丙午，云南大姚县民乱，入城劫狱杀人，官军剿定之，匪首陈文培、邓良臣俱伏诛。己酉，命前安徽巡抚冯煦为江、皖筹振大臣。壬子，农工商部进编辑棉花图说。丁巳，资政院言军机大臣责任不明，难资辅弼，请设立责任内阁。诏以朝廷自有权衡，非院臣所得擅预，斥之。雷震春罢，命段祺瑞署江北提督。庚申，pg737，陈夔龙奏顺直咨议局呈请明年即开国会，谕提前预备事宜已虑不及，岂能再议更张。命剀切宣示，不准再行要求渎奏。加赏普济教养局仓米60石，月以为常。辛酉，置各省高等审判、检察，设丞、长，湖南缓设。癸亥，东三省国会请愿代表来京，呈请明年即开国会。军机大臣以闻。诏民政部、步军统领衙门勒归籍，勿逗留，再有来京及各省聚众者查治之。甲子，诏趣宪政编查馆拟定筹备清单，内阁官制并纂拟具奏。予故大学士张之洞于湖北省城建祠。乙丑，庆亲王奕劻请免军机大臣及总理外务部，优诏慰留之。己巳，资政院请明谕剪发易服。12月壬申，谕各省晓谕学堂，禁学生干预政治，聚众要求，违者重治。丙子，唐绍仪以疾免，以盛宣怀为邮传部尚书。丁丑，察哈尔右翼四旗蒙古灾，发帑银1万两振之。己卯，志锐请变通销除旗档旧制。辛巳，召增祺入觐，命孚琦署广州将军。壬午，召赵尔巽入觐。癸未，重申烟禁，地方官仍前粉饰者罪之，并命民政、度支二部考核。命各省总督会同宪政编查馆王大臣参定外省官制。乙酉，裁并江苏州县，设审判，江宁以江宁并入上元，苏州以长洲、元和并入吴，江都并入甘泉，昭文并入常熟，新阳并入昆山，震泽并入吴江，娄并入华亭，阳湖并入武进，金匮并入无锡，荆溪并入宜兴。丁亥，宪政编查馆上遵拟修正逐年筹备事宜清单。裁吉林水师营官丁。戊子，四川匪据黔江县为乱，官军击却之，复其城。己丑，考察宪政大臣李家驹进日本租税制度考、会计制度考。癸巳，四川匪首温朝钟窜入湖北咸丰县境，擒斩之。乙未，命贝子衔镇国将军载振充头等专使大臣，贺英君加冕。资政院议决新刑律总则、分则，诏颁布之。丙申，免陕西咸宁等64府州县光绪33年逋赋，并广有仓钱粮草束。丁酉，资政院上议决统一国库章程。戊戌，资政院奏议决宣统3年岁出岁入总预算。廷杰PG738卒，以绍昌为法部尚书。己亥，裁甘肃兰州道，置劝业道。是月，江、淮饥，人相食。东三省疫。3年辛亥春正月庚子朔，以山海关外防疫，天寒道阻，谕陈夔龙、锡良安置各省工作人。丙午，冯煦奏察勘徐、淮灾状。己酉，免江苏长洲等40州县田地银粮。庚戌，赈江苏高邮、宝应、清河、安东、山阳、阜宁等县水灾。甲寅，度支部上全国预算章程。丙辰，释服。御史胡思敬劾宪政编查馆，言新官不可滥设，旧官不可尽裁，起草应用正人，颁行当采众议。下其章于政务处。庚申，调志锐为伊犁将军，广福为杭州将军。乙丑，除非刑。凡遣、流以下罪，毋用刑讯。法部奏上已革绥远城将军贻谷罪论死。诏改戍新疆效力赎罪。乙巳，命周树模会勘中俄边界。是月，直隶、山东民疫。2月庚午朔，予故大学士、前湖南巡抚王文韶于湖南省城建祠。冯煦请浚睢河。民政部上编订户籍法。壬申，谕所司防疫，毋藉端骚扰，并命民政部、步军统领衙门、顺天府以保卫民生之意谕人民。乙亥，四川德格、春科、高日三土司改设流官，置边北道，登科府，德化、白玉二州，石渠、同普二县。定应遣新疆军台人犯改发巴、藏。丙子，免云南昆明等三州县被灾田地条粮银米。丁丑，免浙江仁和等30州县，杭、严二卫，衢、严二所荒地钱粮漕米。戊寅，改陆军部、海军部大臣、副大臣为正都统、副都统，仍以荫昌、寿勋、载洵、谭学衡为之。英人占片马。癸未，命李家驹撰拟讲义轮班进呈。丙戌，裁驻藏帮办大臣，设左右参赞。丁亥，颁浙江惠兴女学堂“贞心毅力”匾额。己丑，外务部上勋章赠赏章程。命度支部右侍郎陈邦瑞、学部右侍郎李家驹、民政部左参议汪荣宝协纂宪法。以诚勋为广州将军，溥颋为热河都统。以贝子溥伦为农工商部尚书，世续为资政院总裁，李家驹副之，刘若曾为修订法律大PG739臣。壬辰，禁洋商运盐入口。改设英属槟榔屿正领事官。3月庚子，以刘锐恒为云南提督。裁稽察守卫处，置管理前锋、护军等营事务处，三旗护军仍隶内务府。陆军部奏，东三省测量局员焦滇贿卖秘密地图，诛之。辛丑，裁奉天承德、锦二县。壬寅，裁四川川北、重庆二镇总兵官。癸卯，颁尽忠节、守礼节、尚武勇、崇信义、敦朴素、重廉耻六条训谕军人。丁未，赏陆军各镇、协统制、统领等官何宗莲、李奎元等陆军副都统衔、协都统有差。戊申，吉林浚图们江航路通于海。己酉，命出使义国大臣吴宗濂充专使，贺义大利立国庆典。庚戌，革命党人以药弹击杀署广州将军孚琦。壬子，以萨镇冰为海军副都统。赵尔丰奏平三岩野番，改孔撒、麻书两土司，设流官。甲寅，授张鸣岐两广总督。乙卯，度支部尚书载泽与英美德法四国银行缔结借款契约。丙辰，赏伊犁将军志锐尚书衔，伊犁地方文武各官受节制。免浙江仁和等37州县并卫所田塘宣统2年银粮。戊午，以江、皖、豫灾，命冯煦会三省督抚筹赈。己未，荷兰开禁烟会于海牙，命出使德国大臣梁诚往与会。赈科布多札哈沁蒙古游牧灾。庚申，锡良以疾免，调赵尔巽为东三省总督，授钦差大臣，兼管三省将军事。加直隶热河道提法使衔。辛酉，命赵尔丰署四川总督，王人文为川滇边务大臣。予哀毁殉亲前浙江巡抚聂缉椝孝行宣付史馆。癸亥，汉儒赵岐、元儒刘因俱从祀文庙。华商创立大同学校于日本横滨，颁“育才广学”匾额。丁卯，革命党人黄兴率其党于广州焚总督衙署，击走之。夏4月辛未，杨文鼎请缓裁湖南绿营及防军。甲戌，赏游学毕业生钟世铭、汪爔芝等法政科进士、举人，工科举人有差。丙子，赵尔巽奏请用人行政便宜行事，从之。丁丑，裁山东抚、镇标营官。戊寅，诏改立责任内阁。颁内阁官制。授庆亲王奕PG 740。劻为内阁总理大臣，大学士那桐、徐世昌俱为协理大臣。以梁敦彦为外务大臣，善耆为民政大臣，载泽为度支大臣，唐景崇为学务大臣，荫昌为陆军大臣，载洵为海军大臣，绍昌为司法大臣，溥伦为农工商大臣，盛宣怀为邮传大臣，寿耆为理藩大臣。复命内阁总、协理大臣俱为国务大臣，内阁总理大臣、协理大臣均充宪政编查馆大臣，庆亲王奕劻仍管理外务部。置弼德院，以陆润庠为院长，荣庆副之。罢旧内阁、办理军机处及会议政务处。大学士、协办大学士仍序次于翰林院。裁内阁学士以下官。置军咨府，以贝勒载涛、毓朗俱为军咨大臣，命订府官制。赵尔巽会陈夔龙、张人骏、瑞澂、李经羲与宪政编查馆大臣商订外省官制。己卯，庆亲王奕劻、大学士那桐、徐世昌俱辞内阁总理、协理，不许，趣即任事。重申鸦片烟禁，谕民政、度支二部，各省督抚克期禁绝。诏定铁路国有。先是，给事中石长信疏论各省商民集股造路公司弊害，宜敕部臣将全国干路定为国有，自余支路准各省绅商集股自修，上韪之，下邮传部议。至是，奏言：“中国幅员广袤，边疆辽远，必有纵横四境诸大干路，方足以利行政而握中枢。从前规画未善，致路政错乱纷歧，不分枝干，不量民力，一纸呈请，辄准商办。乃数载以来，粤则收股及半，造路无多；川则倒帐甚巨，参追无著；湘、鄂则开局多年，徒供坐耗。循是不已，恐旷日弥久，民累越深，上下交受其害。应请定干路均归国有，支路任民自为，晓谕人民，宣统3年以前各省分设公司集股商办之干路，应即由国家收回，亟图修筑，悉废以前批准之案。故有是诏。辛未，吉林火灾，发帑银4万两赈之。癸未，赠恤署广州将军、副都统孚琦。丁亥，资政院请预算、借款两事归院会议，不许。戊子，起端方以侍郎候补，充督办粤汉、川汉铁路大臣。谕裁缺候补人员毋得奏事。谕本年秋季调集禁卫军及近畿各镇陆军，Pg 741，于直隶永平府大操。己丑，恭亲王溥伟以疾免禁烟大臣，以顺承郡王讷勒赫代之。庚寅，邮传大臣盛宣怀与英、德、法、美四国银行缔结借款契约成。辛卯，庞鸿书罢，以沈瑜庆为贵州巡抚。壬辰，命督抚晓谕人民，铁路现归官办，起降旨之日，川、湘两省租股，并停罢之。宣统3年4月以前所收者，应由邮传部、督办铁路大臣会督抚查奏。地方官敢有隐匿不报者诘治。杨文鼎奏湘省自闻铁路干路收归国有谕旨，群情汹惧，哗噪异常，遍发传单，恐滋煽动。谕严行禁止，倘有匪徒从中煽惑，意在作乱者，照惩治乱党例，格杀勿论。朱家宝奏江、淮交会为匪党出没之区，比岁荐饥，盗风尤炽，请援鄂、蜀惩办会匪、土匪章程，犯者以军法从事。丙申，移税务司附属之邮政归邮传部管理。除云南昆明县官用田地额赋。丁酉，赈山东滕、峄二县灾。5月庚子，用湖南京官大理寺少卿王世琪等言，停湖南因路抽收房捐及米盐捐。辛酉，杨文鼎奏湖南咨议局呈湘路力能自办，不甘借债，据情代奏，严饬之。恤墨西哥被害华侨银。壬寅，裁广西绿营都司、守备以下官及马步兵。癸卯，山东兖、沂、曹三府、济宁州灾，发帑银3万两赈之。四川咨议局以绅民自闻铁路国有之旨，函电纷驰，请缓接收，并请停刊誊黄，呈王人文代奏。人文以闻，诏切责之，仍命迅速刊刻誊黄，遍行晓谕，并剀切开导。乙巳，免珲春贫苦旗丁承领荒地价银。戊申，廷试游学毕业生进士江古怀等，叙官有差。乙卯，孙宝琦奏宗支不宜豫政，饬之。壬子，起复那桐，仍授文渊阁大学士。丙辰，广东因收回路事，倡议不用官发纸币，持票取银。谕张鸣岐防范。丁巳，资政院上修改速记学堂章程。戊午，度支、邮传二部会奏川、粤、汉干路收回办法，请收回粤、川、湘、鄂四省公司股票，由部特出国家铁路股票换给，月路发六。P G七百四十二。陈、湘、鄂路照本发还。川路宜昌实用工料之款四百余万，给国家保利股票，其现存七百余万两，或仍入股，或新实业，悉听其变。 照端方训往三省会各督抚照行之。丁宝权以及免，以陈宝称为山西巡抚。庚申，命于世梅总理理学馆。甲子，内阁。上内阁属官官制、法制院官制，照班布之。至内阁陈宣，至 告、叙官、统计、印注四局。设阁丞、长、局长各官。并制。内阁法制院院士，罢县政监察馆、吏部、中书科、稽查、清奉上。御史监处、批本处，俱归其事于内阁。以凡书房改隶翰林院。陆军步奏，检各省督练功所军事参议官。乙丑，翰林院进检讨。张请所纂康熙政要。六月丁卯，命资政院会内阁改定院章，镇湖南武陵、龙阳、益阳三县水灾，保定陆军军械局火药库，陆军第二镇掩武火药库拒火。庚辰，安徽水、无为州五里碑、九连等处虚坏。辛巳，以荣庆为毕德院院长，邹嘉来复之。陆润祥免禁烟大臣。陈宝琛免山西巡抚，以侍郎候补。伊克坦免都察院副都御史，以副都统计民财，兼管顺天府府尹。壬午，以六中奇为山西巡抚。癸未，赵尔丰奏收巴塘的荣地方，户民请纳粮税，浪庄寺、喇嘛千余人许还俗。又奏巴塘临卡什户民投诚，剥利三罢管。礼。乙酉，伊克昭盟扎萨克固山贝子三季密都布奇灾，发躺营一万两镇支。丙戌，丹嘎尔及西宁县匪党纠众为乱，官军及散之，首犯李旺、李统春、李官伯简等伏诛。辛卯，置典礼院，设掌院大学士、副掌院学士、学士、直学士各官，以李殿林为典礼院掌院学士，郭曾信为副。壬辰，四川申明罗伦等二千四百余人，以收录国有《圣宣怀》、《端方会度支部奏定办法》对待。川民纯用威力，为维持平，不敢从命，陈请裁察。王仁文以闻。赵以一再独奏，切责之。增设河属爪哇岛总领事、泗水、苏门答腊镇领事。甲午，湖南常德抚大雨河溢，进属县，坏田炉。P G七百四十三。发躺银六万两镇支。丙申，以禁烟语音时序定条件，重申例禁。狱中外切实奉行。闰六月己亥，命保西充禁烟大臣。庚子，恩寿以及免矣。于成革为陕西巡抚。癸卯，安徽大雨，江潮爆发，滨江沿河各州县涝灾，发躺银五万两镇支。庚戌，调于成革为湖南巡抚。杨文鼎为陕西巡抚。壬子，赵本年调集禁卫军及禁机各镇军于永平府大操，命军资大臣贝勒载涛攻代亲临监军。癸丑，命贝子普伦、镇国公载泽会宗人府转拟皇室大典。乙卯，革命党人。乙要弹道及广东水师提督李准，伤而免。前吉林将军明安卒。丙辰，命载震、陆润祥、曾祺、陈宝琛、丁振铎、姚锡光、沈云佩、陈勋、清瑞、朱祖谋俱充毕德院顾问大臣、国务大臣。奕劻、那桐、徐世昌、梁敦彦、善耆、载泽、唐景崇、荫昌、载洵、绍昌、溥伦、盛宣怀、寿耆及宗人府宗令世铎，总管内务府大臣奎俊、继禄俱兼任弼德院顾问大臣。丁巳，调善耆为理藩大臣，以桂春署民政大臣。调凤山为广州将军，以寿耆为荆州将军。川路股东会会长颜楷等呈劾邮传部，赵尔丰以闻，不报。辛酉，裁各省府治首县，改置地方审判。乙丑，内阁请修订法规。7月壬申，赵尔丰奏铁路收归国有，川民仍多误会，相率要求。谕邮传部、督办铁路大臣清理路股，明示办法，以释群疑。甲戌，命瑞澂、张鸣岐、赵尔丰、余诚格各于辖境会办铁路事宜。命端方赴四川按查路事。丁丑，以四川人心浮动，宜防蛊惑，谕提督田振邦严束营伍弹压之，趣端方速赴四川，许带兵队。赵尔丰、玉昆率提督、司、道奏，川民争路激烈，请交资政院议决仍归商办，不许，仍责赵尔丰弹压解散。己卯，江苏各属大雨，圩堤溃决，田禾淹没，发帑银4万两赈之。永定河决。端方入川，水陆新旧诸军听调遣。调陆征祥为出使俄 PG744 国大臣，刘镜人为出使和国大臣。辛巳，忠瑞免，以桂芳为科布多办事大臣。溥免，以萨荫图为科布多参赞大臣。壬午，四川乱作，赵尔丰执咨议局议长蒲殿俊、副议长罗纶、保路同志会长邓孝可、股东会长颜楷、张澜及胡嵘、江三乘、叶秉诚、王铭新九人。寻同志会聚众围总督署，击之始散。赈浙江杭、嘉、湖、绍四府灾。癸未，帝入学，大学士陆润庠、侍郎陈宝琛授读，副都统伊克坦教习国语清文。赈湖北水灾。甲申，广东澄海县堤决，发帑银4万两赈之。四川旅京人民以争路开会，具呈资政院乞代奏。命捕代表刘声元解归籍。谕学部约束学生勿预外事，并敕所司禁聚众开会。丁亥，山东济南及东西路各州县水灾，黄河上游民埝复决，发帑银5万两赈之。赈福建水灾。戊子，命前两广总督岑春煊往四川，会赵尔丰办理剿抚事宜。己丑，监国摄政王阅禁卫军。癸巳，以四川民乱，谕赵尔丰督饬诸军迅速击散，仍分别良莠剿抚，被胁者宥之。甲午，波密野番投诚。8月丙申，总税务司赫德卒，晋太子太保衔。予故成都将军、前伊犁将军马亮于伊犁建祠。壬寅，庆亲王奕劻复请免内阁总理大臣及管理外务部，不许。甲辰，裁直隶督标、提标，通永、天津、正定、大名、宣化各镇标官弁马步守兵，提督依旧。丙午，江南提督刘光才以疾免，调张勋代之，以张怀芝为甘肃提督。丁未，定国乐。丁未，定国乐。庚戌，置盐政院，设大臣以下官，废盐务处。命载泽兼任盐政大臣。癸丑，端方、瑞澄奏，湖北境内粤汉、川汉铁路改归国有，取消商办公司，议定接收路股办法，诏嘉之，并以深明大义奖士绅。甲寅，革命党谋乱于武昌，事觉，捕32人，诛刘汝夔等三人。瑞澄以闻，诏嘉其弭患初萌，定乱俄顷，命就擒获诸人严鞫，并缉逃亡。乙卯，武昌新军变附于革命党，总督瑞澄弃城走，遂陷武昌。诏夺瑞 Pg 745澄职，仍命权总督事，戴罪图功。命陆军大臣荫昌督师往讨，湖北军及援军悉听节制，萨镇冰率兵舰、程允和率水师并援之。丙辰，张彪以兵匪构变，弃营潜逃，夺湖北提督，仍责剿匪。停永平大操。弛山西、河南运粮禁。武昌军民拥陆军第21混成协统领官黎元洪称都督，置军政府。嗣是行省各拥兵据地号独立，举为魁者皆称都督。革命军取汉阳，袭兵工厂、铁厂，据汉口。丁巳，起袁世凯为湖广总督，岑春煊为四川总督，俱督办剿抚事宜。命贝勒载涛督禁卫各军守近畿。戊午，王人文罢，复以赵尔丰为川滇边务大臣。停奉天今年贡。己未，岑春煊辞四川总督，诏不许。趣梁敦彦来京供职。京师开粜济民食。壬戌，诏长江水陆诸军俱听袁世凯节制。谕川、楚用兵，原胁从，自拔来归，不咎既往，愿随军自效，能擒献匪党者，优赏之，获逆党名册应销毁，毋株连，两省被扰地方抚恤之。免裁各省绿营、巡防队。寿耆免，授连魁荆州将军。癸亥，皇太后懿旨，发帑银20万两赈湖北遭兵难民。福建龙溪、南靖两县河溢堤决，发帑银2万两赈之。以湖北用兵，谕山东、山西两省购运米麦济军。甲子，命副都统王士珍襄办湖北军务。9月乙丑朔，日有食之。资政院第二次开会，诏勖议员。湖南新军变，巡抚余诚格奔于兵舰，巡防营统领前广西右江镇总兵黄忠浩死之。丙寅，陕西新军变，护巡抚布政使钱能训自杀不克，遂走潼关，西安将军文瑞、副都统承燕、克蒙额俱死之。丁卯，皇太后懿旨，发内帑24万两赈直隶、吉林、江苏、安徽、山东、浙江、湖南、广东诸省饥，立慈善救济会。戊辰，张荫棠免，以施肇基充出使义墨秘鲁三国大臣。革命党人以药弹击杀广州将军凤山。己巳，皇太后助帑于慈善救济会。资政院言邮传大臣盛宣怀侵权违法，罔上欺君，涂附政策，酿成祸乱，实为误国首恶，诏夺职。端方奏，访查川乱缘起，实 Pg 746 由官民交哄而成，请释咨议局议长蒲殿俊及邓孝可等九人，湖北拘留法部主事萧湘并免议，从之。以唐绍仪为邮传大臣。命陈邦瑞为江、皖赈务大臣。庚午，皇太后出内帑100万两济湖北军。召荫昌还，授袁世凯钦差大臣，督办湖北剿抚事宜，节制诸军。命军咨使冯国璋总统第一军，江北提督段祺瑞总统第二军，俱受袁世凯节制。以春禄为广州将军。赠恤遇害广州将军凤山。冯国璋与革命军战于滠口，水陆夹击汉口，复之。壬申，以瑞澄失守武昌，避登兵舰，潜逃出省，偷生丧耻，诏逮京，下法部治罪。癸酉，下诏罪己。命溥伦、载泽纂宪法条文，迅速以闻。资政院总裁大学士世续以疾免，以李家驹代之，达寿为副。桂春回仓场侍郎任，赵秉钧署民政大臣。夺湖南巡抚余诚格职，仍权管湖南巡抚事。山西新军变，巡抚陆钟琦死之。云南新军变，总督李经羲遁，布政使世增及统制官钟麟同、兵备处候补道王振畿、辎重营管带范钟岳俱死之。命汤寿潜总办浙江团练。开党禁。戊戌政变获咎，及先后犯政治革命嫌疑，与此次被胁自归者，悉原之。资政院言内阁应负责任，请废现行章程，实行内阁完全制度，不以亲贵充任。诏韪之。顺天府平粜。甲戌，江西新军变，巡抚冯汝骙走九江，仰药死。安徽新军犯省垣，击散之。乙亥，授袁世凯内阁总理大臣，命组织完全内阁。庆亲王奕劻罢内阁总理大臣，命为弼德院院长。那桐、徐世昌罢内阁协理大臣，及荣庆并为弼德院顾问大臣。罢善耆、邹嘉来、载泽、唐景崇、荫昌、载洵、绍昌、溥伦、唐绍仪、寿耆国务大臣，俱解部务。载涛罢军咨大臣，以荫昌为之。起魏光焘为湖广总督，命速往湖北。陆海各军及长江水师仍听袁世凯节制调遣。丙子，召袁世凯来京。命王士珍权署湖广总督。用张绍曾言，改命资政院制定宪法。丁丑，资政院奏采用君主立宪主义，上重大信条19事。发内帑10万两振四川 Pg 747遭兵难民。戊寅，诏统兵大员以朝廷与民更始，不忍再用兵力之意谕人民。谕统兵大员申明纪律，禁扰民。命第六镇统制吴禄贞署山西巡抚。袁世凯辞内阁总理大臣，温诏勉之。赠恤殉难山西巡抚陆钟琦。贵州独立，举都督，巡抚沈瑜庆遁。革命军陷上海。袁世凯命前敌诸军停进兵。寻遣知府刘承恩、正参领蔡廷干诣黎元洪劝解兵，不得要领而还。己卯，诏许革命党人以法律组政党。资政院言汉口之役，官军惨杀人民，请敕停战。谕袁世凯按治军官罪，商民损失由国家偿之。吴禄贞奏，遣员入敌军劝告，下令停攻击，亲赴娘子关抚慰革命军，诏嘉之。裁广东交涉使司。江苏巡抚程德全以苏州附革命军，自称都督。浙江新军变，巡抚增韫被执，寻纵之。庚辰，予第20镇统制张绍曾侍郎衔，宣抚长江。绍曾称疾不赴。命张勋充会办南洋军务大臣。赵尔丰免，命端方署四川总督。趣袁世凯入京。释政治嫌疑犯汪兆铭、黄复生、罗世勋于狱。辛巳，广西巡抚沈秉堃自称都督。内阁铨叙局火。壬午，江宁新军统制徐绍桢以其军变，将军铁良、总督张人骏、提督张勋拒守。镇江陷，京口副都统载穆死之。安徽新军变，推巡抚朱家宝为都督。癸未，诏特命袁世凯为内阁总理大臣。从资政院奏，依宪法信条公举，故有是命。吕海寰请依红十字会法，推广慈善救济会，从之。广东独立，举都督，总督张鸣岐遁。福建新军变，将军朴寿、总督松寿死之。甲申，皇太后懿旨罢继禄，起世续复为总管内务府大臣。召锡良入觐。以朝廷于满、汉军民初无歧视，命统兵大员晓谕之。乙酉，山东巡抚孙宝琦宣告独立。顺天府奏立临时慈善普济赤十字总会于京师。罢贝勒毓朗军咨大臣，以徐世昌代之。丙戌，赏恤江宁战守将士。命吕海寰充中国红十字会会长，兼慈善救济会事。东三省咨议局及新军要求独立，总督赵尔巽不从，寝其议，仍令解劝之。丁亥，命近 PG 748畿各镇及各路军队并姜桂题所部俱听袁世凯节制。戊子，分遣被兵各省宣慰使，征国民意见。命各省督抚举足为代表者来京与会议。赵尔巽以川事引咎请罢，诏不许。吴禄贞以兵至石家庄，为其下所杀。御史温肃劾禄贞包藏祸心，反形显著。诏陈夔龙按查。王士珍以疾免，命段芝贵护湖广总督。永定河合龙。袁世凯来京。己丑，以张锡銮为山西巡抚。溥颋免，以锡良为热河都统。庚寅，袁世凯举国务大臣。诏命梁敦彦为外务大臣，赵秉钧为民政大臣，严修为度支大臣，唐景崇为学务大臣，王士珍为陆军大臣，萨镇冰为海军大臣，沈家本为司法大臣，张謇为农工商大臣，杨士琦为邮传大臣，达寿为理藩大臣，俱置副大臣佐之。于式枚、宝熙充修律大臣。绍昌、林绍年、陈邦瑞、王垿、吴郁生、恩顺俱充弼德院顾问大臣。辛卯，命段祺瑞署湖广总督。起升允署陕西巡抚，督办军务。壬辰，浙江巡抚增韫坐擅离职守夺职。癸巳，以督攻秣陵关余党，将士奋勇，赏张勋二等轻车都尉世职。甲午，资政院上改订院章，颁布之。冬10月丙申，内阁奏立宪抵触事项，停召对奏事。弼德院、军咨府并限制之。废各衙门值日旧章。更命世续复为文渊阁大学士。戊戌，伍廷芳、张謇、唐文治、温宗尧劝告摄政王，请赞共和政体。庚子，以宪法信条19事誓告太庙，摄政王代行祀事。以劳乃宣为大学堂总监督。溥良免，命直隶宣化镇总兵黄懋澄兼署察哈尔都统。辛丑，命甘肃提督张怀芝帮办直隶防务。四川成都独立，举都督。壬寅，督办铁路大臣、候补侍郎、署四川总督端方率兵入川，次资州，为其下所杀。其弟端锦从，并遇害。叙复汉阳功，封冯国璋二等男爵。命科尔沁亲王阿穆尔灵圭往奉天，会赵尔巽筹划蒙古事宜。变军犯金陵，副将王有宏战死。甲辰，孙宝琦罢独立，自劾待罪。诏原之，褒奖山东官商不附和者。发帑犒张勋军。赏梁鼎芬三品京堂，会李准 PG 749规复广东。丙午，革命军陷江宁，将军铁良、总督张人骏走上海，张勋以其余众退保徐州。袁世凯与民军订暂时息战条款，停战3日。自是展期再三，至决定国体日乃已。命徐世昌充专司训练禁卫军大臣。丁未，宝棻免，以齐耀琳为河南巡抚。命寿勋会袁世凯、徐世昌筹办军务。戊申，哲布尊丹巴胡图克图自立，逐库伦办事大臣三多。诏夺三多职。己酉，赠恤殉难江西巡抚冯汝骙。庚戌，监国摄政王载沣奏皇太后，缴监国摄政王章，退归藩邸。皇太后懿旨，晋世续、徐世昌俱为太保，卫护皇帝。谕段祺瑞剿当阳、天门诸路土匪。辛亥，诏授袁世凯全权大臣，委代表人赴南方讨论大局。以冯国璋为察哈尔都统。资政院请改用阳历，并臣民自由剪发，诏俱行之。壬子，改训练禁卫军大臣为总统官，以冯国璋为之。以良弼为军咨府军咨使。赠恤殉难闽浙总督松寿。丙辰，开黑龙江省太平山察汉敖拉煤矿。丁巳，革命军至荆州，署左翼副都统恒龄死之。戊午，内阁奏行爱国公债票。辛酉，孙宝琦免，以胡建枢为山东巡抚。11月甲子朔，袁世凯请废臣工封奏旧制。乙丑，命前署湖北提法使施纪云、前光禄寺少卿陈钟信四川团练。丙寅，成都尹昌衡、罗纶以同志军入总督衙，劫前署四川总督、川滇边务大臣赵尔丰执之，不屈，死。戊辰，赠恤死事广东潮州镇总兵赵国贤。壬申，皇太后命召集临时国会，以共和立宪国体付公决。初，袁世凯遣唐绍仪南下，与民军代表伍廷芳讨论大局，以上海为议和地，一再会议，廷芳力持废帝制建共和国，绍仪不能折，以当先奏闻取上裁，遂以入告。世凯奏请召集王公大 臣开御前会议，终从其言。致仕，乃定期开国民会议于上海，解决国体。甲戌，各省代表十七人开选举临时大总统选举会于上海举临时大总统，立政府于南京，定号曰中华民国。戊寅，劝清贵王公等疏财善君。大理院正卿定陈勉，以刘若曾代之。P G七百五十。己卯，杨士奇免，命梁士仪署邮传大臣。辛巳，曾绪署四川总 督，督办粤汉川汉铁路大臣，候补侍郎端方及其弟知府端景。罢盐镇院。滦州兵变，甫定之。伊犁兴军协统领官杨纂续军变，将军志瑞死之。丁亥，告谕哲部尊丹巴胡图克图，并赖仙朝征。午，庚寅，曾绪殉难署荆州左翼副都统恒林。辛卯，袁世凯盗御炸弹，不忠。壬辰，命张怀之兼邦办山东防务大臣。癸巳，命所司保护外人生命财产。命叔钦阿邦办湖北防务。以乌镇为步军统领，京师戒严。十二月甲午朔，赏张怀之巡抚衔。己未，再与前山西巡抚、路中其二等轻车都尉世职，追赠同时遇害其子翰林院侍讲陆光。西三品京堂，优叙次侍，并经叙中其妻唐氏。丁酉，张仁俊罢，命张勋护两江总督。胡建书罢，命张广建署山东巡抚，吴鼎元会办山东防务。己亥，曾绪殉难伊犁将军志瑞。辛丑，皇太后 懿旨，以袁世凯宫中体国，封一等侯爵，命俄勒浑署伊犁将军。文其办塔尔巴哈台参赞大臣事。李家居免，以许鼎林为资政院。总裁。革命党以要谈及梁壁、商贾，月二日死。壬寅，袁世凯 辞侯爵，故让再三乃寿。癸卯，以父同官，赏银一万两犒军。甲辰，以叙汉阳公，复张标提督。乙巳，以张怀之为安徽巡抚。曾绪死，是福州将军蒲寿。丁未，命张锡銮往奉天会办防务礼。盛铎署山西巡抚，卢永祥会办山西军务。曾绪遇害军资府军资使梁毕。务申以王根为军资府军资使。己酉，皇太后懿旨，授袁世凯全权，与明军商酌条件奏闻。时曾春宣、袁树勋、陆 贞祥、段祺瑞等请速定共和国体，以免生灵涂炭，故不祀国会。赵佶决定自让政权，遂有谥命。庚戌，命昆元会办热河防务。辛亥，命宋小濂署黑龙江巡抚。壬子，徐世昌免军资大臣，赠 叙云南殉难甘肃布政使侍曾。乙卯，西凉免，命昆元署热河都统。丁巳，免江南徐州抚慰完丁曹赢梁。戊午，袁世凯奏与南。P G七百五十一。 方代表武亭方义赞成共和，并进皇室优待条件八，皇族待遇条件四，满、蒙、回、藏待遇条件七，凡十九条。皇太后命袁世凯以全权立临时共和政府，与明军商统一办法。袁世凯遂呈。 皇太后懿旨，宣示中外曰：前因明军起义，各省回应。九夏沸腾，生灵涂炭。特命袁世凯遣员与民军代表讨论大局，议开国会，公决政体。两月以来，尚无确当办法。南北暌隔，彼此相持，商辍于途，士露于野。国体一日不决，民生一日不安。今全国人民心理，多倾向共和。南中各省既倡议于前，北方将领亦主张于后。人心所向，天命可知。予亦何忍因一姓之尊荣，拂兆民之好恶。是用外观大势，内审舆情，特率皇帝将统治权公诸全国，定为立宪共和国体。近慰海内厌乱望治之心，远协古圣天下为公之义。袁世凯前经资政院选为总理大臣，当兹新旧代谢之际，宜为南北统一之方。即由袁世凯以全权组织临时共和政府，与民军协商统一办法。总期人民安堵，海宇乂安，仍合满、蒙、汉、回、藏五族完全领土为一大中华民国。予与皇帝得以退处安闲，优游岁月，受国民之优礼，亲见郅治之告成，岂不懿欤！又曰：古之君天下者，重在保全民命，不忍以养人者害人。现将新定国体，无非欲先弭大乱，期保乂安。若拂逆多数之民心，重启无穷之战祸，则大局决裂，残杀相寻，必演成种族之惨痛。将至九庙震惊，兆民荼毒，后祸何忍复言。两害相形，取其轻者。此正朝廷审时观变，恫吾民之苦衷。凡尔京外臣民，务当善体此意，为全局熟权利害，勿得挟虚矫之意气，逞偏激之空言，致国与民两受其害。著民政部、步军统领、姜桂题、冯国璋等严密防范，剀切开导。俾皆晓然于朝廷应天顺人，大公无私之意。至国家设官分职，以为民极。内列阁、府、部、院，外建督、抚、司、道，所以康保群黎，非为一人一家而设。尔京外大小各官，均宜慨念时 PG 752 艰，慎供职守。应即责成各长官敦切诫劝，勿旷厥官，用副予夙昔爱抚庶民之至意。又曰：前以大局阽危，兆民困苦，特饬内阁与民军商酌优待皇室各条件，以期和平解决。兹据覆奏，民军所开优礼条件，于宗庙陵寝永远奉祀，先皇陵制如旧妥修各节，均已一律担承。皇帝但卸政权，不废尊号。并议定优待皇室八条，待遇皇族四条，待遇满、蒙、回、藏七条。览奏尚为周至。特行宣示皇族暨满、蒙、回、藏人等，此后务当化除畛域，共保治安，重睹世界之升平，胥享共和之幸福，予有厚望焉。遂逊位。论曰：帝冲龄嗣服，监国摄政，军国机务，悉由处分，大事并白太后取进止。大变既起，遽谢政权，天下为公，永存优待，遂开千古未有之奇。虞宾在位，文物犹新。是非论定，修史者每难之。然孔子作《春秋》，笔则笔，削则削。所见之世且详于所闻，一朝掌故，乌可从阙。倘亦为天下后世所共鉴欤？PG 753。卷第26，志第1。天文1。历代天文志，自《史记·天官书》后，唯晋、隋两志，备述天体、仪象、星占，唐、宋加详，皆未尽也。至元，景测益精，明占候较密，然疆宇所囿，声教未宏，齐政窥玑，尚多略焉。有清统一区夏，圣圣相承。圣祖亲厘象数，究极精微，前后制新仪七，测日月星辰，则穷极分秒；度舆图经纬，则穷历幅陨。世宗复以岁久积差，准监臣改用椭圆术。高宗又以旧记星纪，间有疏漏，御制玑衡抚辰仪，重加测候。迨平定回疆及两金川，复令重度里差，增入时宪。理明数确，器精法密，自古以来，所未有也。今为天文志，备载推验之法，其天象昭垂，见于历朝实录及所司载记者，亦悉书之。乾隆60年以后，国史无征，则从阙焉。天象、地体、里差。天象。《历象考成·天象篇》云：《楚辞·天问》曰：圜则九重，孰营度之？后世历家谓天有12重，非天实有如许重数，盖言日月星辰运转于天，各有所行之道，即《楚辞》所谓圜也。欲明诸圜之理，必详诸圜之动；欲考诸圜之动，必以至静不动者准之，然后得其盈缩。盖天道静专者也，天行动直者也。至静者自有一天，与地相为表里，故群动者运于其间而不息。若无至静者以验至动，则圣人亦无所成其能矣。人恒在地面测天，而七政，PG 754，之行无不可得者，正为以静验动故也。12重天，最外者为至静不动，次为宗动，南北极、赤道所由分也。次为南北岁差，次为东西岁差，此二重天，其动甚微，历家姑置之而不论焉。次为三垣28宿，经星行焉。次为填星所行，次为岁星所行，次为荧惑所行，次则太阳所行，黄道是也。次为太白所行，次为辰星所行，最内者则太阴所行，白道是也。要以去地之远近而为诸天之内外，然所以知去地之远近者，则又从诸曜之掩食及行度之迟疾而得之。盖凡为所掩食者必在上，而掩之食之者必在下。月体能蔽日光而日为之食，是日远月近之征也。月能掩食五星，而月与五星又能掩食恒星，是五星高于月而卑于恒星也。五星又能互相掩食，是五星各有远近也。又宗动天以浑灏之气挈诸天左旋，其行甚速，故近宗动天者，左旋速而右移之度迟。渐远宗动天，则左旋较迟而右移之度转速。今右移之度，惟恒星最迟，土木次之，火又次之。日、金、水较速而月最速，是又以次而近之证也。考成后编日躔历理云：西法自多禄某以至第谷，立为本天高卑、本轮、均轮诸说，近世刻白尔、噶西尼等，又以本天为椭圆。月离历理云：自西人创为椭圆之法，日距月天最高有远近，则太阴本天心有进退。地心与天心相距，两心差有大小。合观诸论，天象备矣。恒星天无地半径差及次轮消息，故志土星以下七天距地心数，著考测之详焉。诸天距地心数：土星最高11又1042600分之352600日天半径。木星最高6又1929480分之130万，Pg 755，5900日天半径。火星最高2又6302750分之5552250日天半径。日均轮术最高1162地半径，椭圆术最高20975地半径。金星最高高于日1000万分日天半径之7545644，最下下于日如之。水星最高高于日1000万分日天半径之4532155，最下下于日如之。月均轮术最高朔望时58又百分之16地半径，椭圆术最高63又百分之77地半径。地体：浑天家谓天包地如卵裹黄。内经：黄帝曰：地之为下否乎？岐伯曰：地为人之下，太虚之中也。曰：凭乎？曰：大气举之也。大戴礼：单居离问于曾子曰：天圆而地方，诚有之乎？曾子曰：如诚天圆而地方，则是四角之不掩也。参尝闻诸夫子曰：天道曰圆，地道曰方。宋儒邵子曰：天何依？依乎地。地何附？附乎天。天地何所依附？自相依附。自相依附，天依形，地附气。程子曰：据日景以3万里为中，若有穷，然有至一边已及15000里，而天地之运盖如初。然则中者亦时中耳。又曰：今人所定天体，只是且以眼定，视所极处不见，遂以为尽。然向曾有于海上见南极下有大星10，则今所见天体盖未定。日月升降，不过3万里中。然而中国只到鄯善、莎车，已是15000里。若就彼观日，尚只是3万里中也。伯淳在泽州，尝三次食韭黄，始食怀州韭，次食泽州，次食并州，则知数百里间，气候已争3月矣。若都以此差之，则须争半岁。如是，则有在此冬至，在彼夏至者，只是一般为冬夏而已。朱子天问注云：天之形圆如弹丸，其，Pg 756，运转者亦无形质，但如劲风之旋。地则气之渣滓聚成形质者，但以其束于劲风旋转之中，故得以兀然浮空甚久而不堕耳。西人谓地体浑圆，四面皆有人，冬夏互异，昼夜相反，与内经、戴记及宋儒之言若合符节。今以天周360度征之，南行200里，则北极低1度；北行200里，则北极高1度。东西当赤道下行200里，则见月食之早晚亦差1度。其在赤道南北纬圈下行，虽广狭不同，然莫不应乎浑象。则知地之大周皆360度，东西南北皆周72000里，以古尺8寸计之，则周90000里；以围三径一率之，则径30000里，亦与古30000里为中之说相符。然则地体浑圆，无疑义矣。距纬应大周里数不同，为志其要。赤道南北距纬东西每度相距里数：距纬1度，199里340步。距纬5度，199里80步。距纬10度，196里340步。距纬15度，193里60步。距纬20度，187里320步。距纬25度，181里80步。距纬30度，173里60步。距纬35度，163里280步。距纬40度，153里80步。距纬45度，141里120步。距纬50度，128里200步。距纬55度，114里240步。距纬60度，99里340步。距纬65度，84里200步。距纬70度，68里140步。Pg 757。距纬75度，51里240步。距纬80度，34里160步。距纬85度，17里80步。距纬89度，3里160步。里差者，因人所居有南北东西之不同，则天顶地平亦异，可以计里而定，故名里差，其所关于仰观甚巨。盖恒星之隐见，昼夜之永短，七曜之出没，节气之早晚，交食之深浅先后，莫不因之而各殊。惟得其所差之数，则各殊之故，皆可预知，不致诧为失行而生饰说矣。新法算书所载各省北极高及东西偏度，大概据舆图道里定之，多有未确。今以康熙年间实测各省及诸蒙古高度、偏度，并乾隆时宪所增省分，与回疆部落、两金川土司等，昼夜永短，节气早晚，推得高度、偏度备列焉。北极高度：京师高39度55分，盛京高41度51分，山西高37度53分30秒，朝鲜高37度39分15秒，山东高36度45分24秒，河南高34度52分26秒，陕西高34度16分，江南高32度4分，四川高30度41分，湖广高30度34分48秒，浙江高30度18分20秒，江西高28度37分12秒，贵州高26度30分20秒，福建高26度2分24秒。Pg 758。广西高25度13分7秒，云南高25度6分，广东高23度10分，布垄堪布林嘎苏泰高49度28分，额格塞楞格高49度27分，桑锦达赉湖高49度12分，肯特山高48度33分，克鲁伦河巴尔城高48度5分30秒，图拉河汗山高47度57分10秒，喀尔喀河克勒和硕高47度34分30秒，杜尔伯特高47度15分，鄂尔昆河额尔得尼昭高46度58分15秒，空格扎布韩堪河高46度42分，扎赖特高46度30分，推河高46度29分20秒，科尔沁高46度17分，郭尔罗斯高45度30分，阿鲁科尔沁高45度30分，翁吉河高45度30分，萨克萨克图古里克高45度23分45秒，乌珠穆沁高44度45分，浩齐特高44度6分，固尔班赛堪高43度48分，巴林高43度36分，扎鲁特高43度30分，阿巴哈纳尔高43度23分，阿巴噶高43度23分，PG 759，奈曼高43度15分，克什克腾高43度，苏尼特高43度，哈密高42度53分，翁牛特高42度30分，敖汉高42度15分，喀尔喀高41度44分，四子部落高41度41分，喀喇沁高41度30分，茂明安高41度15分，乌喇特高40度52分，归化城高40度49分，土默特高40度49分，鄂尔多斯高39度30分，阿拉善山高38度30分。右康熙年间实测。雅克萨城高51度48分，黑龙江高50度1分，三姓高47度20分，伯都讷高45度15分，吉林高43度47分，甘肃高36度8分，安徽高30度37分，湖南高28度13分，越南高22度16分，阿勒坦淖尔乌梁海高53度30分，汗山哈屯河高51度10分，PG 760，唐努山乌梁海高50度40分，乌兰固木杜尔伯特高49度20分，额尔齐斯河高48度35分，斋桑淖尔高48度35分，阿勒台山乌梁海高48度30分，阿勒辉山高48度20分，科布多城高48度2分，乌里雅苏台城高47度48分，哈萨克高47度30分，塔尔巴哈台高47度，布勒罕河土尔扈特高47度，巴尔噶什淖尔高47度，乌陇古河高46度40分，赫色勒巴斯淖尔高46度40分，和博克萨里土尔扈特高46度40分，扎哈沁高46度30分，斋尔土尔扈特高46度10分，哈布塔克高45度，吹河高44度50分，博罗塔拉高44度50分，拜达克高44度43分，晶河土尔扈特高44度35分，库尔喀喇乌苏土尔扈特高44度30分，安济海高44度13分，哈什高44度8分，伊犁高43度56分，塔拉斯河高43度50分，PG 761，穆垒高43度45分，济木萨高43度40分，巴里坤高43度39分，空吉斯高43度33分，乌鲁木齐高43度27分，珠勒都斯高43度17分，吐鲁番高43度4分，塔什干高43度3分，和硕特高43度，那林山高43度，特穆尔图淖尔高42度50分，鲁克沁高42度48分，乌沙克塔勒高42度16分，哈喇沙尔高42度7分，库尔勒高41度46分，布林古高41度44分，赛里木高41度41分，纳木干高41度38分，库车高41度37分，布鲁特高41度28分，安集延高41度28分，霍罕高41度23分，阿克苏高41度9分，乌什高41度6分，鄂什高40度19分，喀什噶尔高39度25分，巴尔楚克高39度15分，PG 762，英吉沙尔高38度47分，叶尔羌高38度19分，斡罕高38度，色哷库勒高37度48分，喀楚特高37度11分，哈喇哈什高37度10分，克里雅高37度，和阗高37度，伊里齐高37度，博罗尔高37度，三珠高36度58分，玉陇哈什高36度52分，鄂罗善高36度49分，什克南高36度47分，巴达克山高36度23分，三杂谷高32度1分，党坝高31度56分，绰斯甲布高31度53分，金川勒乌围高31度34分，金川噶拉依高31度19分，瓦寺高31度17分，革布什咱高31度8分，布拉克底高31度4分，小金川美诺高31度，巴旺高30度58分，沃克什高30度56分，明正高30度28分，PG 763，木坪高30度25分。右乾隆时宪所增。东西偏度：盛京偏东7度15分，浙江偏东3度41分24秒，福建偏东2度59分，江南偏东2度18分，山东偏东2度15分，江西偏西37分，河南偏西1度56分，湖广偏西2度17分，广东偏西3度33分15秒，山西偏西3度57分42秒，广西偏西6度14分40秒，陕西偏西7度33分40秒，贵州偏西9度52分40秒，四川偏西12度16分，云南偏西13度37分，朝鲜偏东10度30分，郭尔罗斯偏东8度10分，扎赖特偏东7度45分，杜尔伯特偏东6度10分，扎鲁特偏东5度，奈曼偏东5度，科尔沁偏东4度30分，敖汉偏东4度，阿禄科尔沁偏东3度50分，PG 764，喀尔喀河克勒和邵偏东2度46分，巴林偏东2度14分，喀喇沁偏东2度，翁牛特偏东2度，乌珠穆沁偏东1度10分，克什克腾偏东1度10分，蒿齐忒偏东30分，阿霸哈纳尔偏东28分，阿霸垓偏东28分，苏尼特偏西1度28分，克鲁伦河巴拉斯城偏西2度52分，四子部落偏西4度22分，归化城偏西4度48分，土默特偏西4度48分，喀尔喀偏西5度55分，毛明安偏西6度9分，乌喇忒偏西6度30分，肯忒山偏西7度3分，鄂尔多斯偏西8度，图拉河汗山偏西9度12分，翁机河偏西11度，固尔班赛堪偏西11度，布隆看布尔嘎苏泰偏西11度22分，阿兰善山偏西12度，厄格塞楞格偏西12度25分，鄂尔昆河额尔德尼昭偏西13度5分，推河偏西15度15分，PG 765，桑金达赖湖偏西16度20分，萨克萨图古里克偏西19度30分，空格衣扎布韩河偏西20度12分，哈密城偏西22度32分。右康熙年间实测。三姓偏东13度20分，黑龙江偏东10度58分，吉林偏东10度27分，伯都讷偏东8度37分，安徽偏东34分，雅克萨城偏西17分，湖南偏西3度42分，越南偏西10度，甘肃偏西12度36分，乌里雅苏台城偏西22度40分，巴里坤偏西23度，扎哈沁偏西23度10分，唐努山乌梁海偏西24度20分，哈布塔克偏西24度26分，拜达克偏西25度，木垒偏西25度36分，乌兰固木杜尔伯特偏西25度40分，鲁克沁偏西26度11分，吐鲁番偏西26度45分，济木萨偏西26度52分，科布多城偏西27度20分，乌鲁木齐偏西27度56分，PG 766。布勒罕河土尔扈特偏西28度10分，乌沙克塔勒偏西28度26分，阿勒台山乌梁海偏西28度35分，阿勒坦淖尔乌梁海偏西28度40分，汗山哈屯河偏西29度，乌陇古河偏西29度15分，赫色勒巴斯淖尔偏西29度15分，哈喇沙尔偏西20度17分，库尔勒偏西29度56分，塔尔巴哈台偏西30度，珠勒都斯偏西30度50分，安济海偏西30度54分，和硕特偏西31度，和博克萨里土尔扈特偏西31度15分，库尔喀喇乌苏土尔扈特偏西31度56分，崆吉斯偏西32度，布古尔偏西32度7分，额尔齐斯河偏西32度25分，斋桑淖尔偏西32度25分，哈什偏西33度，斋尔土尔扈特偏西33度，博罗塔拉偏西33度30分，晶河土尔扈特偏西33度30分，库车偏西33度32分，克里雅偏西33度33分，伊犁偏西34度20分，赛里木偏西34度40分，PG 767。哈萨克偏西34度50分，玉陇哈什偏西35度37分，和阗偏西35度52分，伊里齐偏西35度52分，哈喇哈什偏西36度14分，阿勒辉山偏西36度50分，阿克苏偏西37度15分，三珠偏西37度47分，巴尔噶什淖尔偏西38度10分，乌什偏西38度27分，特穆尔图淖尔偏西39度20分，巴尔楚克偏西39度35分，叶尔羌偏西40度10分，英吉沙尔偏西41度50分，吹河偏西42度，喀什噶尔偏西42度25分，色埒库勒偏西42度24分，喀楚特偏西42度32分，鄂什偏西42度50分，博罗尔偏西43度38分，巴达克山偏西43度50分，塔拉斯河偏西44度，布鲁特偏西44度35分，安集延偏西44度35分，什克南偏西44度46分，纳林山偏西45度，沃罕偏西45度9分，PG 768。鄂罗善偏西45度26分，那木干偏西45度40分，霍罕偏西45度56分，塔什干偏西47度43分，瓦寺偏西12度58分，木坪偏西13度37分，沃克什偏西13度51分，三杂谷偏西13度56分，小金川美诺偏西14度7分，布拉克底偏西14度22分，金川噶拉依偏西14度29分，党坝偏西14度29分，金川勒乌围偏西14度34分，巴旺偏西14度34分，绰斯甲布偏西14度44分，明正偏西14度49分，革布希咱偏西14度51分。右乾隆时宪所增。PG 769。卷第27，志第2。天文2。仪象。汉创浑天仪，谓即玑衡遗制，唐、宋皆仿为之。至元始有简仪、仰仪、窥几、景符等器，视古加详焉。明于北京齐化门内倚城筑观象台，仿元制作浑仪、简仪、天体三仪，置于台上。台下有晷景堂、圭表、壶漏，清初因之。康熙8年，圣祖用监臣南怀仁言，改造六仪，曰黄道经纬仪、赤道经纬仪、地平经仪、地平纬仪、纪限仪、天体仪。52年，复将地平经、纬合为一仪。乾隆9年，高宗御制玑衡抚辰仪，并安置台上。今考各形制用法，悉著于篇。黄道经纬仪，仪之圈有四，各分四象限，限各90度。其外大圈恒定而不移者，名天元子午规，外径6尺，规面厚1寸3分，侧面宽2寸5分，规之下半夹入于云座。仰载之半圈，前后正直子午，上直天顶，中直地平。从地平上下按京师南北两极出入度分，定赤道两极。次内为过极至圈，圈周平分处，各以钢枢贯于赤道二极。又依黄赤大距度，于过极至圈上定黄道南北极。距黄极90度安黄道圈，与过极至圈十字相交，各陷其中以相入，令两圈为一体，旋转相从。黄道圈之两侧面，一为12宫，一为24节气。其两交，一当冬至，一当夏至。PG 770。次内为黄道经圈，则以钢枢贯于黄极焉。圈之径为圆轴，围3寸。轴之中心立圆柱为纬表，与经圈侧面成直角，而黄道圈、经圈上各设游表，仪顶更设铜丝为垂线。全仪以双龙擎之，复为交梁，以立龙足。梁之四端，各承以狮，仍置螺柱以取平。垂线有偏侧，则转螺柱，垂线正，则仪正矣。用法：欲求某星黄道经纬度，须一人于黄道圈上查先所得某星之经纬度分，其上加游表，而过南北轴中柱表，对星定仪；又一人用游表于经圈上过柱表，对所测之星，游移取直，则经圈上游表之指线定某星纬度。又定仪查黄道圈两表相距之度分，即某星之经度差。或测日月，以距星为比，亦如之。赤道经纬仪，仪有三圈，外大圈者，天元子午规也。以一龙南向而负之。规之分度定极，皆与黄道仪同。去极90度安赤道圈，与子午规十字相交，恒定不动。圈内规面及上侧面皆锓24时，时各4刻。外规面分360度，内安赤道经圈，以南北极为枢，而可东西游转，与赤道圈内规面相切。经圈径为圆轴，轴中心立圆柱，以及游表、垂线、交梁、螺柱等法，皆同黄道仪。用法：若测日时刻，则赤道圈上用时刻游表，即通光耳，对于南北轴表，视赤道圈内游表所指，即时刻分秒。若诸曜经度，用两通光耳，即两径表，在赤道圈上一定一游。一人从定耳窥南北轴表，与先得星相参测之；一人以游耳转移迁就，而窥本轴表与所测参相直，视两耳间应赤道圈上之度分，即两经度之差也。纬度亦以通光耳于经圈上转移而迁就焉。务欲令目与表与所测相参直，视本耳下经圈在赤道或南或北之度分，即所测距赤道南北之度分也。地平经仪，仪止一地平圈，全径6尺，其平面宽2寸5分，厚1寸2分，分四象限，各90度。以四龙立于交梁以承之。梁之四端，各施取平之螺柱。梁之交处安立柱，高与地平圈等。PG 771。次内为黄道经圈，则以钢枢贯于黄极焉。圈之径为圆轴，围三。柱各一龙，盘旋而上，从柱端各伸一爪，互捧圆珠。下有立轴，其形扁方，空其中如窗棂，以安直线。轴之上端入于珠，下端入立柱中心，令可旋转。而轴中之线，恒为天顶之垂线焉。又为长方横表，长如地平圈全径，厚1寸，宽1寸5分，中心开方孔管于立轴下端，使随立轴旋转。复剡其两端令锐，以指地平圈之度分。又自两端各出一线，而上会于立轴中直线之顶，成两三角形。凡有所测，则旋转游表，使三线与所测参相直，乃视表端所指，即所测之地平经度也。地平纬仪，即象限仪，盖取全圆四分之一以测高度者也。其弧90度，其两边皆圆半径，长6尺。两半径交处为仪心。仪架东西立柱，各以二龙拱之。上架横梁，又立中柱上管于横梁，令可转动。仪心上指，仪之两边，一与中柱平行，一与横梁平行。又于仪心立短圆柱以为表，又加窥衡，长与半径等，上端安于仪心，剡其下端，以指弧面度分，更安表耳。有所测，乃以窥衡上下游移，从表耳缝中窥圆柱，令与所测相参直。其衡端所指度分，即所测之地平纬度也。纪限仪，弧面为全圆六分之一，分60度。一弧一干，干长6尺，即全圆之半径。弧之宽2寸5分，干之左右，细云纠缦缠连，所以固之。干之上端有小衡，与干成十字。仪心与衡两端皆立圆柱为表，弧面设游表。承仪之台约高4尺，中植立柱，以系仪之重心，则左右旋转，高低斜侧，无所不可，故又名百游仪焉。用法：测两曜，不论黄赤经纬，而求大圈相距之度，一人从衡端耳表窥中心柱表，对定此曜，又一人从游耳表向中心柱表窥彼曜相参直，视衡端至游耳表下度分，即两曜相距度分也。天体仪，仪为圆球，径6尺，宛然穹象，故以天体名之。Pg 772。中贯钢轴，露其两端，以属于子午规之南北极，令可转运。座高4尺7寸，座上为地平圈，宽8寸。当子午处各为阙，以入子午规。阙之度与子午规之宽厚等，则两圈十字相交，内规面恰平，而左右上下环抱乎仪。周围皆空5分，以便高弧游表进退。又安时盘于子午规外，径2尺，分24时，以北极为心。其指时刻之表，亦定于北极，令能随天体转移，又能自转焉。座下复设机轮，运转子午规，使北极随各方出地升降，各方天象隐见之限，皆可究观矣。地平经纬合仪，经仪中心立柱安纬仪。用法：旋转纬仪，对定所测游表，于纬仪上得纬度；视纬仪边切经仪之处，即得经度，一测而两得焉。玑衡抚辰仪，仪制三重，其在外者，即古六合仪，而不用地平圈。其正立双环为子午圈，两面皆刻周天360度，自南北极起初度至中要90度，是为天经。斜倚单环为天常赤道圈，两面皆刻周日12时，以子正午正当子午双环中空之半，而结于其中要，是为天纬。其南北二极皆设圆轴，轴本实于子午双环中空之间，而轴内向，以贯内二重之环。其下承以云座，仰面正中开双槽以受双环，东面正中开云窝以受垂线。下面置十字架，施螺旋以取平。架之东西两端各植龙柱，龙口衔珠，开孔以承天常赤道卯酉之两轴，依观象台测定南北正线，将座架安定，则平面之四方正。又依京师北极出地度分，上数至成一象限，即天顶。依南极入地度分，下数成一象限，即地心。于天顶施小钉悬垂线，而垂适当地心，又适切于双环之面。线末垂球，又适当云窝，不即不离，则上下正立面之四方亦正，而地平已在其中。次其内即古三辰仪，而不用黄道圈。其贯于二极之双环，为赤极经圈。两极各设轴孔，以受天经之轴，两面皆刻周天三PG 773 百六十度。结于赤极圈之中要，与天常赤道平运者，为游旋赤道圈，两面皆刻周天360度，与宗动天赤道旋转相应。自经圈之南极，作两象限弧以承之，使不倾垫。次最内即古四游仪，贯于二极之双环，为四游圈，两面皆刻360度。定于游圈之两极者为直距，绾于直距之中心者为窥衡。游圈中要设直表，以指经度及时，窥衡右旁设直表，以指纬度。别设借弧指时度表、立表、平行立表、平行借弧表，以济所测之穷。又设绾经度表、绾时度表、平行线测经度表，以期两测之合。其数，子午圈外径6尺3寸，内径5尺6寸6分，环面阔3寸2分，厚9分，中空1寸。天常赤道外径6尺1寸2分，内径5尺6寸4分，环面阔2寸4分，厚1寸4分。赤极经圈外径5尺5寸6分，内径5尺1寸2分，环面阔2寸8分，厚8分，中空1寸2分。游旋赤道外径5尺5寸6分，内径5尺1寸2分，环面阔2寸2分，厚1寸2分。四游圈外径5尺，内径4尺6寸8分，环面阔1寸6分，厚7分，中空1寸4分。直距长如圆之通径，阔1寸6分，厚7分，中空1寸4分。窥衡长4尺7寸2分，方1寸2分，中空1寸。上下两端施方铜盖，厚5分，内3分，方1寸，入于管中，外2分，方1寸2分，齐于管面，中心开圆孔。指时度表，通长7寸3分，本长1寸6分，形如方筒，入于四游双环中空之间，阔1寸4分，横带长3寸2分，阔5分，两端各金句回2分，扣于环面之外。表长5寸2分，阔1寸。其指时度之边线，对方筒之正中，下端2寸4分，厚3分，切于游旋赤道之面，以指度分。上端2寸8分，厚2分，切于天常赤道之面，以指时刻。指纬度表，其形两曲，安于窥衡之右面。底长3寸，阔9 PG 774 分，曲横7分，与四游环之厚等。又曲长1寸7分，切于四游环之外面，从中线减阔之半，所以指纬度也。借弧指时度表，其本方筒及横带长阔并与前指时度表同。横带之下，自左向右，立安弧背一道，长9寸3分，阔1寸2分，厚1分6厘。弧背之末，平安指时度表，除弧背之厚，长5寸2分，阔1寸。计自表本方筒之中线至指时度表之内边，长6寸7分，当游旋赤道之15度，当天常赤道之1小时。立表二座，形直底平，表高底长各3寸2分，阔9分，厚1分。一表向上开长方孔，长1寸，中留直线，又上5分开圆孔，径4分，中留十字线，安于窥衡之上端。一表依前度下开直缝，上开小圆孔，安于窥衡下端，各对衡面中线，以螺旋结之。平行立表二座，形曲底平，底盘长4寸，阔1寸2分，厚1分，中空3寸2分，阔9分。表曲如勾股，股直如立表，高3寸2分，阔9分。勾横连于股末，长5寸，阔9分，横植于底盘之末。底盘中空，冒于立表底盘之外，以掐表固之。平行借弧表，制如平行立表，而倒正异。一表上植于衡面，高4寸1分零8毫，一表自衡面下垂，长6寸2分零8毫。距表端下6分开圆孔，又下5分开长方孔，皆与立表制同。绾经度表，通长4寸，阔1寸4分，其本方筒长1寸6分，高1寸8分，入于四游双环之间，以左右螺旋固之。其末上下二面以夹游旋赤道，上面阔7分，减本之半，与窥衡中线相直，下面以螺旋固之。绾时度表，内外二截，内截上下内三面，绾于游旋赤道之内规。上面之末，承于外截之下，开二方孔，以受外截之方足。下面以螺旋固之。外截上下外三面，绾于天常赤道之外规。上面之末，覆于内截之上，下面以螺旋固之。PG 775。平行线测经度表，于直距南北极之两端，各安铜版，如工字形，正方2寸8分，与直距二面之分等。两要各缺一长方，长1寸6分，阔7分，扣于直距中空之间。中心开圆孔，贯于天经之轴。四隅距中心1寸9分，各安立柱，圆顶开孔，以穿直线，与直距中径平行。下安小环，以为结赤经平行线之用。又按距星宫度，于游旋赤道安赤经平行线表，其制上画半圆，内容半方，自对角斜线起初度，至横径为45度，其中直径与指度表之边线相参直。半圆中心安二游表，各长2寸，距中心1寸9分，边留小脐，中开小圆孔，以线穿之。上端系于北极铜版对角之两环，下端贯于南极铜版对角之两环，各以垂球坠之。用法：测日时刻，以四游圈东西推转，窥衡南北低昂，令日光透孔圆正，视四游圈下指时度表临天常赤道某时刻，即得。若日景为赤道所碍，则用窥衡上立表测之，令表两孔正透，仍于指时度表视时刻。或为龙柱所碍，则用平行立表测之，亦于指时度视时刻。若指时度表为子午圈所碍，则易用借弧指时度表，次用平行立表测定日景，视借弧指时度表所指时刻，加1小时，即得。测经度，取所知正午前后一恒星，以其赤道经度之对冲，用绾经度表于游旋赤道绾定四游圈。又任设一时，用绾时度表于其时之对冲，绾天常赤道，乃将四游圈带定游旋赤道，用窥衡测准距星，随之左旋。候至所设时刻，视绾时度表对游旋赤道某宫度分，即日赤道经度。或以本时太阳赤道经度，用绾时度表于游旋赤道绾定，又以所设时刻之对冲，于天常赤道绾定。候至所设时刻，用四游窥测月星，乃视指时度表所指游旋赤道宫度，加半周，即得所测月星赤道经度。测两曜相距经度，用平行线测经度表于游旋赤道初宫初度安定，令一人用此平行线表左两线、右两线，并窥定距西之曜，随之Pg 776。左旋，一人用四游窥衡测距东之曜，视指时度表所指游旋赤道之度分，即所测两曜相距赤道经度也。测纬度，凡得经度时，随察指纬度表所指四游圈之度分，即得所测赤道纬度。其有所碍，皆如测时刻法易之。其近北极之星，则以平行借弧表测之。Pg 777。卷第28，志第3。天文3。日月五星、恒星、黄赤道12次值宿、昏旦中星。日月五星：自古言天之精者，知日月五星为浑象而已。近代西人制大远镜，测得诸曜形体及附近小星晕气各种，古今不同，就其著者录焉。日之面有小黑形，常运行28日满一周。月之面以日光正照显明景，偏照显黑景。其面有凹凸，故虽全明之中，亦有淡黑杂景。土星之体，仿佛卵形，旧测谓旁有两耳，今测近于赤道星面相逼甚窄，于远赤道所宕甚宽。旁有排定小星五点，最近第一星约行2日弱，第二星行3日弱，第三星行4日半强，第四星略大，行16日，第五星行80日，俱旋行土星一周。木星之面常有平行暗景，外有小星四点。第一星行1日73刻，第二星行3日53刻，第三星略大，行7日16刻，第四星行16日72刻，俱旋行木星一周。火星之面内有无定黑景。金、水星俱借日为光，合朔弦望如月。恒星：《历象考成》云：恒星之名见于《春秋》，而四仲中星及斗、牵牛、织女、参、昴、箕、毕、大火、农祥、龙尾、鸟帑、Pg 778。元驷、元鼋之属，散见于《尚书》《易》《诗》《左传》《国语》。至《周礼·春官》冯相氏掌28星之位，而《礼记·月令》《大戴礼·夏小正》稍具诸星见伏之节。盖古者敬天勤民，因时出政，皆以星为纪。秦炬之后，羲和旧术无复可稽，其传者惟《史记·天官书》，而所载简略。后汉张衡云：中外之官，常明者百有24，可名者320，为星2500。而其书不传。至三国时，太史令陈卓始列巫咸、甘、石三家所著星图，总283官，1464星。隋丹元子作《步天歌》，叙三垣28宿，共1467星，为观象之津梁，然尚未有各星经纬度数。自唐、宋而后，诸家以仪象考测，始有各星入宿去极度分，视古加密。《新法算书》恒星图表，共星1266，分为六等：第一等星17，第二等星57，第三等星185，第四等星389，第五等星323，第六等星295，外无名不入等者459。康熙壬子年，钦天监新修《仪象志》，恒星亦分六等，而其数微异。第一等星16，第二等星68，第三等星208，第四等星512，第五等星342，第六等星732，共计1878。盖观星者以目之所能辨，因其相近，联缀成象而命之名。其微茫昏暗者，多不可考。故各家星官之数，多少不能画一。然列宿及诸大星，则古今中西如一辙也。又云：恒星行即古岁差也，古法俱谓恒星不动，而黄道西移；今谓黄道不动，而恒星东行。盖使恒星不动而黄道西移，则恒星之黄道经纬度宜每岁不同，而赤道经纬度宜终古不变。今测恒星之黄道经度，每岁东行，而纬度不变。至于赤道经度，则逐岁不同，而纬度尤甚。自星纪至鹑首六宫之星，在赤道南者，纬度古多而今渐少，在赤道北者反是。自鹑首至星纪六宫之星，在赤道南者，纬度古少而今渐多，在赤道北者反是。凡 PG 779 距赤道23度半以内之星，在赤道北者，可以过赤道南；在赤道南者，亦可以过赤道北，则恒星循黄道东行，而非黄道之西移明矣。《新法算书》载西人第谷以前，或云恒星100年而东行1度，或云70余年而东行1度，或云60余年而东行1度，随时修改，迄无定数，与古人屡改岁差相同。迨至第谷，方定恒星每岁东行51秒，约70年有余而行1度，而元郭守敬所定岁差之数亦为近之。至今140余年，验之于天，虽无差忒，但星行微渺，必历多年，其差乃见。然则第谷所定之数，亦未可泥为定率，惟随时测验，依天行以推其数可也。《仪象考成》云：康熙13年，监臣南怀仁修《仪象志》，星名与古同者，总259座，1129星，比《步天歌》少24座，335星。又于有名常数之外，增597星。又多近南极星23座，150星。近年以来，累加测验，星官度数，《仪象志》尚多未合。又星之次第多不序顺，亦宜厘正。于是逐星测量，推其度数，观其形象，序其次第，著之于图。计三垣28宿，星名与古同者，总277座，1319星，比《仪象志》多18座，190星，与《步天歌》为近。其尤与古合者，28宿次舍，自古皆觜宿在前，参宿在后，其以何星作距，古无明文。《唐书》云：古以参右肩为距。失之太远。《文献通考》载宋两朝《天文志》云：觜三星，距西南星；参10星，距中星西一星。西法，觜宿距中上星，参宿亦距中西一星。今按觜宿中上星在西南星前仅6分余，而西南星小，中上星大，则以中上星作距可也。若参宿以中西一星作距星，则觜宿之黄道度已在参宿后1度余，即赤道度亦在参宿后31分余。今依次顺序，以参宿中三星之东一星作距星，则觜宿黄道度恒在参前1度弱，与觜前参后之序合。其余诸座之星，皆以次顺序，无凌躐颠倒之弊。又于有名常数之外，增1600，PG780，14星。近某座者即名某座增星，依次分注方位，以备稽考。其近南极星23座，150星，中国所不见，仍依西测之旧。共计恒星300座，3083星。黄赤道12次值宿。古者分12次即节气，故冬至为丑中，春分为戌中，夏至为未中，秋分为辰中。后人则以中气，而冬至在星纪之初。古不知列宿循黄道东行，且不见有岁差，即以所在星象名其次，故奎、娄为降娄，房、心、尾为大火。后人悉仍其名，而星象之更则不论。积数千年，将所谓苍龙、玄武、白虎、朱雀之四象且易其方，然则12次之名，存古意尔。今以康熙甲子年推定12次初度所值宿，及乾隆甲子年改定12次初度所值宿，并纪于左。康熙甲子年黄道12次初度值宿：星纪，箕3度10分；元枵，牵牛初度23分；娵訾，危1度；降娄，营室10度57分；大梁，娄初度27分；实沈，昴5度12分；鹑首，觜觿10度38分；鹑火，东井29度05分；鹑尾，七星7度04分；寿星，翼10度37分；大火，角10度34分；析木，房1度39分。康熙甲子年赤道12次初度值宿：星纪，箕3度39分；元枵，南斗23度27分；PG781，娵訾，危2度34分；降娄，东壁初度42分；大梁，娄5度42分；实沈，昴8度40分；鹑首，觜觿10度29分；鹑火，东井29度；鹑尾，张5度57分；寿星，轸初度02分；大火，亢1度；析木，房5度03分。乾隆甲子年黄道12次初度值宿：星纪，箕2度19分13秒；元枵，南斗23度24分18秒；娵訾，危初度12分44秒；降娄，营室10度5分47秒；大梁，奎11度8分52秒；实沈，昴4度9分39秒；鹑首，参8度55分15秒；鹑火，东井28度16分50秒；鹑尾，七星6度17分1秒；寿星，翼9度48分17秒；大火，角9度43分39秒；析木，房初度37分35秒。乾隆甲子年赤道12次初度值宿：星纪，箕2度40分14秒；元枵，南斗22度35分47秒；娵訾，危1度50分27秒；PG782，降娄，营室17度零38秒；大梁，娄4度52分33秒；实沈，昴7度34分3秒；鹑首，参8度1分55秒；鹑火，井28度8分15秒；鹑尾，张5度12分1秒；寿星，翼18度8分31秒；大火，亢初度10分30秒；析木，房4度8分17秒。昏旦中星。自《虞书》纪四仲昏中之星，而《月令》并举逐月昏旦。然《虞书》仲冬星昴，《月令》则昏中东壁，相去约2000年，中星相差四宿。虽由岁差之故，而古法疏略无度分，固难深论也。今以康熙壬子年所定恒星经纬度，推得雍正元年癸卯各节气昏旦中星列于志。若求乾隆9年甲子以后各节气昏旦中星，则当按乾隆甲子年改定恒星经纬度备推焉。春分系交节初日，后同。昏北河二中偏西4度34分，旦尾中偏东1度7分。因无当中之星，故用近中之星而纪其偏度。又星宿并用第一星，间有第一星距中太远而用余星者，则纪其数，如北河二及参四、氐四之类。清明昏七中星偏东5度14分，旦帝座中偏东1度59分。谷雨昏轩辕十四中偏西4度59分，旦箕中偏东4度13分。立夏昏五帝座中偏西32分，旦箕中偏西4度9分。小满昏角中偏东2度23分，旦南斗中偏西3度8分。芒种昏氐中偏东3度29分，旦河鼓二中偏东2度20 PG783 1分。夏至昏房中偏东2度8分，旦须女中偏东1度43分。小暑昏尾中偏西40分，旦危中偏东3度25分。大暑昏帝座中偏西3度25分，旦营室中偏西1度56分。立秋昏箕中偏西2度37分，旦土司空中偏东1度40分。处暑昏南斗中偏西26分，旦娄中偏西1度46分。白露昏南斗中偏西8度32分，旦天囷中偏西4度41分。秋分昏河鼓二中偏东34分，旦毕中偏西3度7分。寒露昏牵牛中偏西53分，旦参四中偏西13分。霜降昏须女中偏西3度41分，旦天狼中偏西5度37分。立冬昏虚中偏西3度20分，旦舆鬼中偏东1度27分。小雪昏北落师门中偏东5度41分，旦七星中偏西2度16分。大雪昏营室中偏西5度57分，旦翼中偏东2度55分。冬至昏东壁中偏西4度26分，旦五帝座中偏西2度1分。小寒昏娄中偏东3度33分，旦角中偏东6度24分。大寒昏胃中偏西2度20分，旦亢中偏东4度18分。立春昏昴中偏西5度34分，旦氐中偏东1度28分。雨水昏参七中偏西45分，旦氐四中偏西2度32分。惊蛰昏东井中偏西3度6分，旦房中偏西2度4分。PG784。卷第29，志第4。天文4。康熙壬子年恒星黄道经纬度表1。揆日所以正时，候星所以纪日。日行黄道，故推测恒星，必求黄道经纬度分。且恒星循黄道东行，上考下求，每年只加减经度51秒。今依康熙壬子旧测恒星黄道经纬度分，及南北之向，大小之等，为二卷。先列降娄戌宫至鹑尾巳宫，凡180度之名星及附近星，如左。表略。PG785。卷第30，志第5。表略。PG786。卷第31，志第6。表略。PG787。卷第32，志第7。表略。PG788。卷第33，志第8。表略。PG789。卷第34，志第9。表略。PG790。卷第35，志第10。表略。PG791。卷第36，志第11。天文11，五星合聚。天官书言同舍为合，于两星、三星、四星、五星之合各有占，而以五星合为最吉，谓经度之同如合朔也。兹就三星以上同宫同宿，及两星以上同度者，著于篇。顺治元年正月庚戌，土木金聚于降娄两旬余。丙辰，土金同躔壁3度。3月乙巳，土水同躔壁8度。2年2月乙亥，金水同躔危1度。3月庚子，土金水聚于降娄旬余。己酉，土水同躔奎7度。4月壬戌，土金同躔奎9度。癸酉，木水同躔毕5度。闰6月己酉，火金水聚于鹑尾。7月庚申，聚于翼。丁卯，聚于寿星两旬。壬申，聚于轸。8月癸未，聚于角。丁酉，聚于亢。戊戌，聚于大火。3年3月庚戌，土金水聚于大梁旬余。壬子，土水同躔娄7度。4月丁酉，土火金聚于大梁月余。5月癸丑，聚于胃旬余。6月甲申，木水同躔井19度。7月乙丑，木火金聚于鹑首，聚于井。丙寅，木金同躔井28度。4年2月庚子，木火同躔井28度。3月丁未，土金水聚于大梁两旬。丙辰，聚于胃，金水同躔胃2度。戊午，土水同躔胃6度。庚申，土金同躔胃7度。6月乙未，木水同躔柳，PG792，10度。7月庚申，火金同躔轸5度。8月己巳，火金水聚于寿星。10月戊子，聚于析木旬有9日。癸巳，聚于尾。5年4月甲午，火金水聚于大梁旬余，聚于娄。闰4月乙巳，聚于胃。丙午，火金同躔胃2度。丙辰，土水同躔毕4度。5月丁卯，土火金水聚于实沈，土金同躔毕5度。7月甲戌，木金水聚于鹑尾两旬余，聚于张三浃旬。6年3月丙寅，土金同躔毕8度。5月庚申，土水同躔觜1度。6月辛卯，木火同躔翼13度。9月戊午，木水同躔轸12度。7年3月壬申，火金水聚于降娄。4月辛卯，聚于大梁。5月丁巳，聚于实沈。癸亥，土水同躔井初度。乙丑，土金水聚于鹑首旬余。乙亥，聚于井旬余。6月庚戌，土火水聚于井旬余，辛亥，聚于鹑首旬余。7月癸丑，土火同躔井7度。9月辛未，木水同躔氐3度。8年正月甲子，金水同躔危2度。4月辛未，土水同躔井14度。6月甲寅，土金水聚于鹑首旬余，乙卯，聚于井旬余。癸酉，土金同躔井22度。8月乙卯，木火同躔心2度。10月戊辰，木金水聚于析木旬余，壬申，木金同躔尾10度。11月乙亥朔，木金水聚于尾。癸卯，火金水聚于元枵。12月丁卯，聚于危。9年正月己亥，火金同躔壁5度。4月癸亥，土金水聚于鹑首，聚于井旬余，庚午，土金同躔井26度。6月丁卯，土水同躔鬼2度。7月丁丑，土火水聚于鹑火，丁亥，土火同躔柳初度。10年正月壬午，木水同躔牛2度，壬辰，木金水聚于牛。癸巳，聚于元枵两旬余。6月癸亥，土金水聚于鹑火旬余。闰6月丙寅，聚于柳，辛未，土水同躔柳9度，壬申，土金同躔 PG 793柳9度。10月丙戌，木火金聚于元枵。11月庚子，木金同躔女10度。11年正月己酉，木水同躔危4度。2月辛巳，火金水聚于大梁旬余，己丑，聚于胃。6月庚午，土火水聚于鹑火，乙亥，土水同躔星4度。8月壬戌，土火同躔张2度，癸酉，土火金水聚于鹑尾旬余，丁丑，土金同躔张3度，乙亥，土火金水聚于张。9月辛卯，火金同躔翼2度。12年正月乙巳，木金水聚于娵訾，乙卯，聚于室三浃旬。2月甲子，木金同躔室14度，乙丑，木金水聚于降娄两旬。戊辰，聚于壁。6月癸酉，土金同躔张7度，丙子，土金水聚于鹑尾旬余，丁丑，聚于张。8月乙亥，土水同躔张14度。13年7月癸亥，土火金水聚于鹑尾旬余。8月丙子朔，土金同躔翼7度，壬辰，土火同躔翼9度。14年2月庚子，木金同躔毕1度。6月癸巳，木金水聚于鹑首，丙申，聚于井。10月己卯，土金同躔轸8度。15年4月丁丑，木火同躔井8度。5月乙巳，木火金水聚于鹑首，丁未，聚于井。7月己亥，木水同躔井25度。己未，火金水聚于鹑尾旬余。8月乙亥，土金水聚于寿星三浃旬，丙戌，土火水聚于寿星三浃旬。9月己未如之，庚申，聚于角旬余，辛酉，土火同躔角3度。16年2月甲戌，金水同躔女8度，丁丑，火金水聚于元枵。9月辛巳，土金水聚于大火两旬。17年6月癸巳，木火金聚于张旬余，戊戌，木金同躔张11度。癸丑，木火金水聚于鹑尾两旬，木火水聚于张。7月乙卯，木火同躔张14度。癸亥，木水同躔张16度。壬申，木火金水聚于翼旬余。9月己卯，土火水聚于大火旬余。10月乙酉，土火同躔氐4度。丙戌，土火水聚于氐三浃旬。11月 PG 794 丙子，土金同躔氐16度。12月庚戌，火金水聚于星纪旬余。18年正月甲寅，聚于斗。庚申，火水同躔斗19度。乙亥，火金水聚于元枵。6月己卯，金水同躔井2度。闰7月乙巳，木金同躔轸12度。8月壬申，土金同躔氐12度。9月丁丑朔，土金水聚于大火。康熙元年3月己亥，金水同躔奎8度。9月甲戌，木火水聚于大火旬余。庚辰，聚于氐旬余。辛巳，木火同躔氐8度。乙酉，木水同躔氐9度。戊子，火水同躔氐13度。10月丙午，土火同躔心3度。11月辛未朔，五星聚于析木，土金水聚于心。乙亥，土金同躔心6度。乙酉，土水同躔尾初度。12月庚子朔，火金水聚于星纪旬余。甲辰，聚于斗。戊申，聚于牛。甲寅，火金同躔斗22度。戊午，火金水聚于元枵旬余。2年2月辛亥，金水同躔壁5度。戊辰，火水同躔室7度。9月丙戌，土木同躔尾3度。甲午，土木金水聚于析木旬余。10月乙未朔，土木金聚于尾旬余。11月癸巳，土水同躔尾10度。12月戊戌，木水同躔箕3度。3年正月壬午，木金同躔斗3度。6月丙辰，金水同躔井10度。8月甲申，火金水聚于大火。9月戊申，土火金聚于析木两旬。10月乙丑，土火同躔箕1度。庚午，土火金聚于箕。壬申，木火金聚于星纪两旬余。丁丑，聚于斗两旬。11月庚寅，木金同躔斗16度。丁酉，土木火水聚于星纪三浃旬。己亥，木火水聚于斗，木火同躔斗18度。壬子，火金水聚于元枵。丁巳，火水同躔女1度。12月丁卯，木火水聚于元枵。4年6月丁卯，火金水聚于鹑首。己巳，聚于井。7月癸丑，火金同躔井28度。5年2月己未，木金水聚于娵訾，聚于危。乙丑，木水同躔危11度。己卯，金水同躔壁1度。10月丙辰，火金同躔箕 PG 795 2度。丁巳，土火金聚于星纪月余。乙丑，聚于斗两旬余。癸酉，土金同躔斗11度。12月癸丑，火金水聚于元枵旬余。壬申，火金同躔虚9度。6年2月丁未，金水同躔女6度。癸酉，木火水聚于降娄旬余。5月辛亥，火金水聚于实沈。6月庚子，火金同躔井26度。7年2月庚寅，木金水聚于大梁旬余。4月辛卯，木水同躔胃11度。8年正月癸卯，土水同躔女9度。5月癸巳朔，木火金水聚于实沈旬余；甲午，木火同躔觜初度；甲辰，木水同躔觜3度；丁巳，火金水聚于鹑首。6月丁丑，木火金聚于鹑首。7月乙未，火金水聚于鹑火旬余。9年6月丙午，木金水聚于井。10月丁酉，金水同躔氐4度。10年正月庚申，土金水聚于娵訾两旬余，聚于危旬余；戊辰，土金同躔危10度；辛未，金水同躔危14度。4月丙戌，火金水聚于实沈旬余；戊戌，聚于觜；癸卯，聚于鹑首两旬余；乙巳，聚于井两旬；丁未，火水同躔井3度。5月己卯，木金同躔柳13度。6月丙戌，木火金聚于鹑火。7月庚戌朔，木火水聚于鹑火旬余；甲子，聚于星；壬申，木火同躔星6度；甲戌，木火水聚于鹑尾旬余。10月丁未，火金水聚于大火。11年3月戊申，土金水聚于娵訾；壬申，土金同躔室8度。6月丁酉，金水同躔井9度。闰7月丁丑，木金水聚于鹑尾；戊寅，木水同躔箕4度。8月己酉，木金水聚于寿星旬余。12年2月壬子，土水同躔壁1度。3月戊子，火金同躔觜9度；癸巳，同躔井1度。5月壬辰，金水同躔井3度。6月庚申，火水同躔星3度。9月戊辰，木火水聚于寿星旬余。10月甲寅，木火金聚于大火两旬余。12月甲子，火金水聚于 PG 796星纪。13年正月丁亥，金水同躔虚5度。3月庚午，土金同躔奎初度。10月辛丑，木水同躔氐15度。14年3月丁卯，土水同躔娄初度。5月丁卯，土金水聚于大梁；甲戌，土金同躔娄8度。8月壬申，火金水聚于寿星旬余。9月丙申，聚于大火。10月壬申，木火金水聚于析木旬余。11月丙戌，火水同躔心6度；己亥，木火水聚于箕；癸丑，聚于星纪旬余。12月辛酉，聚于斗；甲子，木火同躔斗2度。15年2月己巳，土金同躔娄11度。4月戊午，土水同躔胃4度。16年2月戊申朔，木金同躔女6度。4月庚戌，土金水聚于大梁；壬戌，土水同躔昴3度；甲戌，土金水聚于实沈。8月庚申，火金水聚于寿星旬余；壬申，聚于角。9月丁丑，火水同躔角8度；庚辰，火金水聚于大火两旬余；辛巳，聚于亢旬余；丁酉，聚于氐。17年正月辛巳，木金水聚于娵訾；甲申，木水同躔危4度。2月戊辰，木火水聚于娵訾两旬，聚于危旬余。3月乙酉，木火同躔危19度；戊子，木火水聚于室；己亥，火金水聚于降娄。闰3月丙寅，土水同躔毕7度；己巳，火金同躔奎4度。5月庚戌，金水同躔胃9度。庚申，土火金水聚于实沈。6月癸巳，土火同躔觜2度。18年2月丁丑，木金同躔壁8度。乙酉，木金水聚于降娄。3月戊午，土金水聚于实沈两旬余。4月甲戌，土金同躔觜4度。丙子，土金水聚于觜。7月乙亥，火金水聚于寿星。10月壬戌，火金同躔心2度。19年4月戊寅，木水同躔胃11度。庚辰，木火金水聚PG 797。于大梁。5月辛卯，火金水聚于胃旬余。丁酉，火水同躔胃8度。己亥，火金同躔胃9度。甲辰，木火金水聚于昴。辛亥，聚于实沈旬余。乙卯，火金水聚于毕。6月庚午，土金水聚于鹑首。辛未，聚于井。壬午，土金同躔井13度。8月甲子，土火同躔井18度。20年3月乙卯，木金同躔毕10度。5月辛酉，木金水聚于鹑首旬余，聚于井旬余。甲子，金水同躔井6度。癸酉，土水同躔井24度。6月丁酉，土木金聚于鹑首旬余。庚子，聚于井两旬余。21年2月丁酉，火金水聚于降娄两旬余。3月甲子，火金同躔娄4度。4月甲申，火金水聚于大梁。辛丑，聚于实沈。5月丁巳，木金水聚于鹑首旬余。戊午，聚于井旬余。辛未，同躔井24度。6月戊寅，土水同躔柳1度。庚寅，土木金水聚于鹑火，土金水聚于柳三浃旬。7月戊午，土木水聚于柳旬余。辛未，土木火水聚于鹑火三浃旬。8月庚辰，土木火聚于柳两旬余。22年正月丁未，土木同躔柳11度。6月癸酉，土木水聚于鹑火两旬余。庚辰，聚于柳。闰6月乙丑，土金水聚于鹑火旬余。7月癸未，木水同躔张3度。己丑，木金水聚于鹑尾。乙未，木金同躔张5度。8月癸丑，土木金聚于鹑尾。12月乙卯，火金水聚于娵訾旬余。23年正月庚寅，火金同躔壁10度。5月庚寅，火水同躔井8度。壬辰，土金同躔张初度，土木金聚于张旬余。7月丁丑，土木金水聚于鹑尾旬余。庚辰，土金水聚于张。辛巳，土水同躔张6度。丙戌，金水同躔张14度。癸巳，木水同躔翼9度。8月戊申，土火金聚于鹑尾旬余。辛亥，聚于张两旬余。9月己巳，土火同躔张11度。乙亥，土金同躔张12度。PG 798。10月甲午，木金水聚于寿星。丙申，木火金聚于寿星两旬余。戊申，聚于轸。己酉，木金同躔轸8度。24年2月乙未，金水同躔虚1度。7月甲戌，土金水聚于鹑尾旬余。乙亥，聚于张三浃旬。甲申，金水同躔张16度。8月壬辰，土金水聚于翼。甲午，木金水聚于寿星两旬余。庚戌，聚于角三浃旬。10月甲辰，木水同躔亢6度。25年2月庚寅，火金同躔奎5度。3月甲戌，火金水聚于大梁。7月庚寅，土水同躔翼10度。8月己未，火金水聚于鹑尾旬余。丙子，土火金水聚于翼。9月丙戌，聚于寿星旬余。庚寅，土金水聚于轸，土金同躔轸初度。庚子，土火同躔轸1度。10月壬申，木金水聚于析木。26年正月丙申，木火同躔尾10度。2月乙亥，金水同躔娄4度。7月戊子，土金同躔轸3度。9月戊子，土水同躔轸10度。10月辛未，木水同躔箕2度。27年正月戊寅，木金火聚于星纪。丙申，木金同躔斗12度。6月壬子，火水同躔鬼3度。8月辛亥，火金同躔张11度。乙卯，火金水聚于鹑尾。9月戊寅，土火金水聚于寿星旬余。丁亥，土金水聚于角。辛卯，土水同躔角8度。10月壬寅，金水同躔氐5度。28年正月癸未，木水同躔女3度。9月甲午朔，土水同躔亢7度。10月戊寅，土金水聚于大火旬余。丁亥，聚于氐。29年正月甲寅，木金水聚于娵訾两旬余。2月戊辰，木金同躔危18度。壬申，木水同躔危19度。5月辛卯朔，火金水聚于鹑首。癸巳，聚于井。丙辰，聚于鹑火。6月己卯，火金同躔星4度。8月甲申，土金同躔氐5度。丁亥，土金水聚于大火三浃旬。9月乙卯，土火水聚于大火四旬余。10月庚辰，聚于氐旬余。11月庚寅，土火同躔氐13度。壬辰，土PG 799。水同躔氐13度。30年2月辛酉，火金水聚于元枵旬余。5月甲午，木金同躔娄4度。9月乙卯，金水同躔角5度。10月甲午，土金水聚于析木旬余。31年2月戊戌，木金同躔胃5度。6月丁未，火金水聚于鹑尾旬余。10月辛卯，土火水聚于析木旬余。己亥，土水同躔尾2度。乙巳，土火水聚于尾。11月辛亥，土火同躔尾4度。12月乙未，火金水聚于星纪旬余。辛丑，聚于斗。32年正月庚申，聚于元枵旬余。丁卯，聚于女。2月丁亥，聚于娵訾。4月癸巳，金水同躔胃11度。5月乙丑，木金同躔井2度。壬申，木水金聚于鹑首旬余。6月癸酉朔，聚于井旬余。9月戊午，木水同躔井22度。10月壬午，土金同躔尾10度。11月壬寅，土水同躔尾12度。33年7月己丑，木金同躔柳9度。10月丁巳，土火水聚于箕旬余。11月己巳，土火同躔斗初度。癸巳，土火金水聚于星纪。12月戊戌，聚于斗。庚子，土水同躔斗3度。癸卯，火金同躔牛2度。癸丑，火金水聚于元枵旬余。34年正月丁丑，聚于娵訾，聚于危。庚辰，金水同躔危19度。5月壬午，木金水聚于鹑火旬余。6月辛卯朔，金水同躔星3度。12月甲辰，土水同躔斗13度。35年正月壬午，土金同躔斗17度。5月戊寅，木火同躔张17度。8月辛丑，木金水聚于翼，丙午，聚于寿星旬余，己酉，木火同躔翼15度，庚戌，木金同躔翼15度。9月乙卯，木金水聚于轸。10月甲午，火金水聚于析木。11月丁巳，土火金聚于星纪两旬余，癸亥，聚于斗旬余。12月丁亥，土火同躔斗21度。36年正月壬戌，火水同躔虚6度，丁卯，火金水聚于PG 800，娵訾。6月乙丑，聚于鹑首，戊辰，聚于井。8月戊申朔，火金同躔柳初度。10月己未，木金水聚于大火三浃旬。37年正月癸未，土金水聚于元枵旬余。8月乙巳，木火同躔氐10度，壬子，木火金聚于大火。9月壬辰，聚于析木。10月癸丑，火金同躔斗3度。12月壬寅，土火金水聚于元枵旬余，土火同躔女10度，甲辰，土金同躔女10度，己未，金水同躔女9度。38年正月壬午，金水同躔牛4度。2月己酉，土水同躔虚6度。3月甲戌，土金同躔虚9度。5月丁酉，火金水聚于实沈。6月癸亥，聚于鹑首。7月己丑，火金同躔井30度，庚寅，同躔鬼初度。8月甲戌，火金水聚于鹑尾。10月乙酉，木水同躔箕8度，戊子，木金水聚于星纪两旬，甲午，聚于斗旬余，木金同躔斗1度。39年正月壬子，土水同躔危7度。10月辛酉，木火同躔斗20度。12月己未朔，土火同躔危11度。40年5月丁亥朔，火金水聚于实沈，癸卯，聚于鹑首旬余，乙巳，聚于井旬余，丙辰，火金同躔井14度。12月庚申，土木金聚于娵訾两旬余，丁卯，木金同躔危7度。41年正月壬寅，土木水聚于娵訾旬余。2月己未，土水同躔室8度，壬戌，土木水聚于室。3月壬寅如之，丙午，土木金水聚于降娄两旬余。4月庚申，土金水聚于壁，辛未，土木金聚于壁，丙子，土木同躔壁1度。11月己巳，土木火聚于降娄四旬余，乙亥，土火同躔室14度。12月壬午，木火同躔壁3度，甲申，金水同躔牛1度，乙酉，土木火聚于壁旬余。42年正月庚午，土木金水聚于降娄。2月庚辰，土金同躔壁6度。4月丁酉，火金水聚于鹑首旬余，己亥，聚于井，PG 801，旬余。5月庚午，聚于鹑火。10月庚寅，聚于大火旬余。43年4月甲申，土金同躔娄初度。44年2月戊寅，土火金聚于大梁，辛巳，土金同躔娄3度。3月乙巳，木火金聚于实沈，辛酉，木火同躔觜3度。4月乙丑，土水同躔娄9度，丁卯，木火金聚于觜。闰4月丙申，聚于鹑首两旬余，癸卯，聚于井旬余，丙辰，木金同躔井3度。5月庚寅，木水同躔井10度。9月丙子，火金水聚于寿星。12月丁未，聚于星纪，辛亥，金水同躔斗21度。45年3月癸未，土金同躔胃9度。5月壬午，木金同躔鬼2度。6月壬寅，木水同躔柳2度。8月癸巳，土火同躔昴8度。46年6月庚寅，土金同躔毕8度，癸卯，木火同躔张初度。7月壬子，木火水聚于鹑尾，甲子，聚于张旬余。8月癸巳，木金水聚于鹑尾两旬余，丙申，聚于张旬余。9月庚申，火金水聚于寿星。10月壬午，聚于大火，癸未，聚于亢，壬辰，聚于氐，甲午，火金同躔氐3度。11月乙卯，火金水聚于析木。47年正月己酉朔，火水同躔斗2度。闰3月乙酉，土金同躔毕11度。6月癸丑，木金水聚于鹑尾旬余。8月己酉，土火同躔井初度，乙丑，木水同躔轸4度。10月壬戌，木金同躔角3度。48年4月甲寅，金水同躔胃9度。5月乙亥，土水同躔井2度，乙酉，土金水聚于鹑首，丁亥，聚于井，庚寅，土金同躔井4度。7月戊戌，木火金聚于寿星。8月乙卯，火金水聚于寿星，乙丑，木火金聚于亢，丙寅，木金同躔亢3度。9月辛未，木火同躔亢4度，壬申，木火金水聚于大火旬余，癸酉，木火水聚于亢，庚辰，火金水聚于氐，火水同躔氐初度。PG 802。10月丙午，火金水聚于析木。49年3月壬午，聚于降娄旬余，火水同躔室9度。4月己亥，火金同躔壁7度。5月壬午，土水同躔井15度。6月己酉，火金同躔昴7度。7月癸酉，土金水聚于鹑首，乙亥，聚于井，戊子，土火金聚于鹑首三浃旬，辛卯，聚于井三浃旬。闰7月乙未，土金同躔井24度。10月己卯，木金水聚于析木旬余，丙戌，聚于氐旬余，己丑，木金同躔尾4度。50年正月壬辰，金水同躔危5度。4月辛未，土金水聚于鹑首两旬，癸酉，聚于井两旬。5月辛卯，土金同躔井28度。7月己丑，火金水聚于寿星，己酉，火金同躔角6度。8月甲戌，火金水聚于大火三浃旬。9月己丑，火金同躔氐13度。11月庚寅，木水同躔斗3度，癸巳，木火水聚于星纪旬余，戊戌，聚于斗旬余。51年正月己酉，木金同躔斗21度。5月丁亥，火金同躔胃12度，癸巳，火金水聚于实沈两旬余，庚子，聚于毕三浃旬。6月辛酉，金水同躔井5度，庚辰，土金水聚于鹑火旬余。7月丙戌，聚于柳。12月癸丑，木金水聚于元枵旬余。52年6月丁亥，土水同躔星5度。8月壬辰，土金水聚于鹑尾。53年正月戊甲，金水同躔女8度，庚戌，木火同躔室初度，戊午，木火金水聚于娵訾，丙寅，木、火、水聚于室。2月己卯，火、水同躔壁7度。庚辰，木、金同躔室7度。壬午，火、金、水聚于降娄。辛卯，木、火、金聚于降娄旬余。3月丙午，火、金、水聚于大梁旬余。丁未，聚于娄旬余。6月丙戌，土、金、水聚于鹑尾两旬余。戊子，聚于张旬余。甲午，土、金同躔张9度。丁酉，土、水同躔张9度。10月庚辰，土、火同躔翼3度。PG 803。54年8月乙亥，土、金、水聚于鹑尾旬余。辛卯，土、水同躔翼8度。壬辰，土、金、水聚于翼。9月己亥，土、金同躔翼9度。55年正月己酉，火、金、水聚于娵訾。2月庚午，聚于降娄。庚辰，火、金同躔奎3度。3月壬辰朔，木、火、金聚于大梁两旬余。辛亥，木、金同躔昴1度。闰3月甲戌，木、火、金聚于实沈。己卯，木、火同躔昴7度。4月辛卯，木、火、水聚于实沈旬余。甲午，聚于毕。辛丑，火、水同躔毕12度。8月甲午，土、水同躔轸2度。9月壬午，土、火、金聚于寿星两旬余。10月辛卯，聚于轸三浃旬。戊申，土、火同躔轸10度。56年4月己酉，木、水同躔井4度。5月丙寅，木、金、水聚于鹑首两旬余。己巳，聚于井两旬余。丙子，木、金同躔井10度。8月乙酉，土、金、水聚于寿星两旬。庚寅，聚于轸。戊戌，聚于角，土、水同躔角初度。57年7月庚戌，木、火、水聚于鹑火旬余。甲寅，聚于柳。己未，木、火同躔柳8度。8月庚辰，木、火、金聚于鹑火。闰8月庚午，火、金、水聚于寿星两旬余。9月辛巳，聚于轸。甲午，土、金、水聚于大火旬余。乙未，聚于亢。丁酉，土、水同躔亢6度。庚子，土、金同躔亢6度。10月丙辰，土、火、金聚于大火。甲戌，土、火同躔亢10度。58年6月壬寅朔，木、金同躔张2度。癸亥，木、金、水聚于鹑尾。己巳，木、水同躔张8度。8月己酉，土、金同躔氐初度。9月庚寅，土、金、水聚于大火旬余。丁酉，聚于氐。10月庚子朔，土、水同躔氐5度。59年6月辛亥，火、金、水聚于鹑火。7月丙戌，聚于鹑尾两旬余。戊子，聚于张旬余。8月戊戌，火、金同躔张12度。9月庚午，木、火、金、水聚于寿星。丙子，木、火、水聚于轸。庚辰，木、水同躔轸10度。丁亥，土、金、水聚于大火旬余。10月乙未，聚 PG 804 于氐。丙申，土、金同躔氐15度。癸卯，土、水同躔氐15度。12月甲午，土、火、水聚于析木旬余。60年9月壬辰，木、水同躔氐1度。戊申，土、水同躔心3度。11月戊子朔，土、金、水聚于析木两旬余。戊戌，聚于尾三浃旬。己亥，土、金同躔尾1度。61年5月辛丑，火、金、水聚于鹑火两旬余。戊申，聚于柳。9月丁酉，土、金同躔尾4度。癸卯，木、土、金、水聚于析木。11月丁酉，土、木、火、水聚于析木两旬余。戊戌，聚于尾三浃旬。甲辰，木、水同躔尾10度。乙巳，土、水同躔尾11度。12月壬子朔，土、木同躔尾12度。乙卯，土、火同躔尾12度。雍正元年正月癸未，木火金聚于星纪两旬，庚子，火金同躔斗21度。3月壬午，火金水聚于娵訾三浃旬。11月癸巳，土金同躔箕3度。12月丙午朔，土木金水聚于星纪旬余。丁未，土水同躔箕5度，庚戌，木金水聚于斗，丁巳，木水同躔斗12度。2年7月壬寅朔，火金水聚于鹑尾旬余。11月庚戌，土水同躔斗5度，癸丑，土火水聚于星纪。12月癸酉，土火同躔斗8度，乙亥，木水同躔女10度，壬午，土火金聚于星纪旬余，丁亥，聚于斗。3年正月丁未，木火金水聚于元枵旬余，癸丑，火金水聚于女，乙卯，金水同躔女3度，癸亥，火金水聚于虚。2月己巳朔，同躔虚8度，庚午，木火金水聚于娵訾旬余，辛未，聚于危三浃旬，癸酉，木火同躔危2度。10月辛卯，土金同躔斗13度。11月乙卯，土水同躔斗15度。12月辛巳，木金同躔危17度。4年正月丙午，土水同躔斗21度。2月甲申，木金水聚于降娄旬余。4月甲戌，木金同躔壁7度。12月癸亥，火PG805金水聚于星纪两旬，己巳，聚于斗旬余，丁亥，土火金聚于元枵两旬。5年正月戊子朔，聚于牛，甲午，火金同躔女初度，戊申，土火金水聚于星纪，壬子，土火水聚于元枵。2月乙丑，火金水聚于娵訾旬余，聚于危，辛巳，木金水聚于降娄旬余。3月己亥，聚于大梁两旬余，庚子，聚于娄三浃旬。闰3月庚辰，木火水聚于大梁两旬余，辛巳，聚于娄。4月丁酉，聚于胃。庚子，木火同躔胃2度。9月壬申，金水同躔氐8度。6年10月庚辰，火金水聚于析木旬余，庚寅，聚于尾。11月壬申，土火金聚于元枵两旬。12月戊子，土金同躔虚5度，壬寅，土火水聚于元枵三浃旬。7年正月乙丑，聚于危，丙寅，火水同躔危12度，戊辰，土火水聚于娵訾旬余。5月乙卯，火金水聚于实沈，癸亥，木水同躔井10度。7月丙辰，木火金水聚于鹑首，己未，聚于井。闰7月丙子，木火同躔井26度，丁亥，木火金聚于鹑火两旬余，戊子，木金同躔井28度。8年正月辛巳，土金水聚于娵訾两旬余，壬午，聚于危。壬辰，土金同躔危13度。12月丙申，火金水聚于元枵，己未，土火水聚于娵訾旬余，聚于危。9年正月丙寅，土火同躔室初度。2月壬戌，土水同躔室7度。3月壬辰，土金同躔室10度。6月己酉，火金水聚于鹑首旬余，辛亥，聚于井三浃旬。7月甲戌，聚于鹑火旬余，己酉，木水同躔张14度。8月丙辰，木金同躔翼2度；丁巳，木火金聚于鹑尾。10年6月丙子，金水同躔张4度。11年正月丙戌，土火同躔壁8度。2月戊辰，土水同躔奎初度。5月戊戌，火金水聚于鹑首；己亥，聚于井旬余；甲 PG 806辰，火金同躔井16度；己酉，火水同躔井20度。6月癸丑，金水同躔井27度；辛酉，火金水聚于鹑火三浃旬。12年2月甲寅，土金水聚于降娄旬余；丁卯，聚于奎；丙子，土水同躔娄初度。5月辛卯，土金同躔娄9度。11月辛巳，木金水聚于析木两旬余；辛卯，聚于尾旬余。13年正月庚子，金水同躔危9度。2月己酉，土火同躔娄9度。闰4月辛未，土水同躔胃6度；壬辰，火金水聚于鹑首；甲午，聚于井。5月癸丑，聚于鹑火。10月辛巳，聚于大火旬余。12月癸酉，木水同躔斗19度。乾隆元年正月壬戌，木金同躔牛6度。4月甲戌，土水同躔昴4度。6月丙子，金水同躔井17度。9月乙卯，同躔氐10度。12月壬申，木金水聚于元枵。2年2月辛酉，木水同躔危3度；乙亥，土火同躔毕1度。3月癸巳，土火金聚于实沈两旬；癸卯，土金同躔毕4度。4月辛未，土金水聚于实沈；戊寅，土水同躔毕8度；癸未，土金水复聚实沈。5月庚戌，土金同躔毕12度。7月丁亥朔，同躔觜1度。闰9月壬戌，火金水聚于寿星。10月丙戌，火水同躔氐3度；丁亥，火金水聚于大火；辛亥，聚于析木。11月乙卯，火金同躔心初度。12月辛亥，金水同躔女6度。3年2月丙申，木金水聚于降娄旬余；庚子，聚于壁。3月乙亥，土金水聚于实沈两旬余。4月癸巳，聚于觜；戊戌，土金同躔觜7度。11月乙亥，金水同躔牛4度。4年2月乙巳，土火同躔井2度。3月乙卯，木水同躔娄8度。4月己亥，木金水聚于大梁旬余。8月丁丑，火水同躔翼14度；丙申，金水同躔翼初度。9月癸丑，火金水聚于寿星；癸酉，聚于大火旬有7日。10月庚辰，聚于氐三浃旬；戊戌，聚于析木三浃旬。11月壬申，金水同躔斗15度。12 PG 807 月壬辰，火水同躔斗2度。5年正月甲寅，同躔斗19度。3月癸亥，木金同躔毕1度。5月甲辰，土金同躔井20度。6月乙酉，土水同躔井24度。闰6月戊申，金水同躔张3度。6年2月癸卯，土木火聚于井旬有8日。3月己卯，土火同躔鬼初度。5月庚午，木金水聚于鹑首旬余，癸酉，聚于井旬余，戊寅，木水同躔井16度。6月乙未，土金水聚于鹑火旬余，乙卯，复聚4日，戊午，金水同躔星4度。7月辛未，土木水聚于鹑火两旬。9月丁卯，火金水聚于大火，己丑，聚于析木三加旬。7年3月庚申朔，火水同躔室6度，庚午，火金水聚于室，癸酉，聚于降娄两旬，火金同躔室15度，戊寅，金水同躔室14度，乙酉，火水同躔壁9度。5月癸未，土木水聚于鹑火月余。6月己丑，聚于柳两旬余，壬寅，火水同躔毕5度。7月乙酉，土木金水聚于鹑火。8月戊子，土木水聚于星，乙巳，土木金聚于星，己酉，聚于鹑尾两旬余。9月丙寅，聚于张。11月辛卯，土木火聚于鹑尾两月，庚午，聚于张月余。12月戊子，土火同躔张4度，甲寅，同躔张2度。8年2月辛卯，金水同躔室2度。5月戊子，土木火聚于张，癸卯，土木火金聚于鹑尾，乙巳，土木金聚于张旬余。7月戊子，土木水聚于鹑尾旬余，庚寅，聚于张。8月癸亥，火金水聚于大火旬有7日，甲戌，聚于氐。9月壬午，金水同躔氐4度，丁未，同躔亢2度。9年正月壬午，火水同躔危3度。3月丁亥，火金水聚于降娄。4月丁丑，火金同躔昴3度。5月甲申，火金水聚于实沈旬余，乙未，金水同躔觜1度。6月庚申，火金水聚于鹑首，癸亥，聚于井。7月庚寅，土金水聚于鹑尾旬余，癸巳，聚于PG 808 张。8月甲寅，木水同躔轸10度，木金水聚于寿星两旬余，壬申，聚于角。9月丙子，金水同躔角6度。10年2月己巳，土火同躔翼8度，壬申，同躔翼7度。4月己巳，同躔翼5度。7月甲午，木火同躔亢6度。8月壬寅，土水同躔翼11度。9月庚午朔，同躔翼15度。10月癸卯，土金水聚于寿星。11年正月壬申，金水同躔斗12度。3月戊辰，火金水聚于降娄旬余，壬辰，聚于大梁两旬余。闰3月甲辰，聚于胃，丁巳，火水同躔胃9度。7月丁未，土金同躔轸5度。9月庚子，木金同躔尾1度。10月丙子，木水同躔尾9度。11月己未，木金水聚于星纪月余。12月壬戌朔，木水同躔箕4度，癸未，金水同躔斗11度，丙戌，木金水聚于斗。12年7月戊午，金水同躔星2度。8月丙戌，土金水聚于星，寿星旬有7日。9月壬寅，聚于角，己酉，聚于大火旬余，土金同躔角9度，壬子，木火同躔斗5度。13年2月壬戌，火金水聚于降娄三加旬。7月庚子，聚于鹑火两旬余；壬寅，火水同躔柳2度；辛亥，火金水聚于柳旬余。闰7月戊午，同躔柳12度。8月丙午，土水同躔亢9度。10月丙申，土金水聚于大火。11月辛亥朔，土火金聚于大火三浃旬。12月乙酉，土火同躔氐8度。14年正月丁丑，木金水聚于娵訾两旬余。2月戊子，聚于危；庚寅，金水同躔危18度。6月丁丑朔，同躔井28度。8月戊戌，土金水聚于大火旬有7日。9月丁未，聚于氐，土金同躔氐8度；甲寅，土水同躔氐8度；辛未，同躔氐10度。11月庚午，木火金聚于娵訾三浃旬。12月戊戌，木金同躔室7度。15年正月庚戌，木火金聚于降娄旬余。2月乙未，木金 PG 809 同躔壁5度。3月戊甲，木金水聚于降娄旬有6日；庚戌，金水同躔室12度。9月乙丑，火金水聚于寿星旬余。10月己亥，聚于大火。11月乙巳，土金水聚于析木旬余；戊申，聚于心。16年正月甲辰，土火同躔尾初度；壬子，金水同躔虚6度。3月辛酉，木金水聚于大梁。4月己巳，木水同躔胃1度。9月乙酉，金水同躔亢初度。10月壬子，土水同躔尾4度。12月丙午，土金同躔尾10度。17年2月甲辰，木火同躔毕1度。3月戊寅，木火水聚于实沈。4月甲寅，金水同躔胃11度。5月壬戌，木金水聚于实沈两旬；戊寅，聚于觜。6月壬辰，聚于鹑首；丁未，火金水聚于鹑火。7月辛未，聚于鹑尾。8月庚寅，聚于翼旬余；丁酉，金水同躔翼10度；辛丑，火水同躔翼7度。9月丁丑，同躔角初度。10月己亥，土金水聚于析木；甲辰，土金同躔尾12度；甲寅，土水同躔尾13度。12月丙辰，土火水聚于星纪三浃旬。18年正月辛酉，土火同躔箕5度。6月癸巳，木水同躔井22度。8月壬寅，木金同躔柳2度。11月甲子，土水同躔箕8度。12月甲午，金水同躔尾13度；壬寅，土金水聚于星纪旬有9日；己酉，聚于斗旬余。19年正月戊辰，金水同躔牛6度。3月壬申，同躔奎8度。5月癸巳，木火金水聚于鹑火旬余；戊戌，聚于柳。8月甲戌，火水同躔角4度。10月癸丑，土金同躔斗7度。11月己卯，火水同躔心5度；庚子，同躔尾13度。12月丙午，土火金水聚于星纪旬余；庚戌，土金同躔斗14度；甲寅，金水同躔斗11度；丙辰，土火金水聚于斗，土水同躔斗14度；丁卯，火金同躔斗8度。20年正月辛卯，土金同躔斗18度。2月己巳，火金水 PG 810 聚于娵訾旬余。8月壬寅朔，木金水聚于鹑尾旬余，丙辰，木水同躔翼7度，庚申，木金水聚于翼，丙寅，聚于寿星，戊辰，木金同躔翼10度。10月乙卯，金水同躔房初度。12月壬寅，土金同躔斗22度，戊午，土金水聚于元枵，己未，土水同躔牛初度。21年7月壬辰，金水同躔柳13度。8月甲寅，木火水聚于寿星旬有9日。9月丁卯，聚于角，戊辰，木水同躔角2度，辛未，火水同躔角7度。闰9月戊戌，同躔氐5度，己亥，木火水聚于大火旬有7日。10月戊寅，木金水聚于大火。丙戌，木金同躔亢8度。11月己亥，火水同躔箕4度。22年正月乙未，土火同躔女6度，己亥，土火金聚于女，庚子，土火金水聚于元枵旬余，丁未，火水同躔虚4度。己酉，火金水聚于虚，辛亥，金水同躔虚3度，庚申，火金同躔危4度，壬戌，火金水聚于娵訾旬余。2月癸亥朔，聚于危三浃旬，癸酉，火水同躔危10度，庚辰，火金水聚于室，乙酉，金水同躔室15度。3月壬辰朔，火金水聚于降娄。5月丙申，金水同躔井初度。8月甲戌，木金水聚于大火旬余，戊子，木金同躔氐8度。10月己卯，木水同躔房1度。23年2月辛酉，土水同躔虚8度。10月庚辰，木火同躔尾12度，癸未，木火水聚于尾。11月壬辰，聚于箕，木水同躔箕初度，己酉，木火金水聚于星纪，辛亥，木金同躔箕4度。12月乙卯，火金水聚于斗，己巳，火水同躔牛1度。壬申，木金水聚于斗。24年正月癸未朔，火金同躔女4度，辛丑，土金同躔危5度，乙巳，土火金聚于危。2月癸丑，土火同躔危7度。己未，土火金水聚于娵訾，辛酉，土火水聚于危，乙丑，土水同躔危8度，壬申，火水同躔室1度。3月壬午朔，火金水聚 PG 811 于降娄。5月乙酉，火水同躔胃3度。9月丁巳，金水同躔亢1度。25年正月丁卯，土水同躔危18度。7月丁巳，金水同躔张2度。9月庚午，火金水聚于析木。10月丙申，聚于星纪。11月乙卯，木火金聚于元枵两旬余。12月甲午，土火木金聚于娵訾，乙未，木火金聚于危。26年正月辛丑朔，土金同躔室6度，癸丑，土木火水聚于娵訾旬有8日，乙卯，木火水聚于危，戊午，木水同躔危8度，丙寅，土火水聚于室三浃旬。2月辛未朔，土水同躔室9度，壬申，土火水聚于降娄月余，土火同躔室9度。3月庚子朔，火水同躔奎1度。4月乙未，火金水聚于实沈旬有6日。5月辛丑，聚于毕，癸卯，金水同躔毕9度，己酉，火金同躔毕5度。8月辛卯，同躔柳10度。27年2月甲申，土木同躔壁5度，辛卯，土木金水聚于降娄。3月丁酉，土木金聚于壁三浃旬，癸卯，土金同躔壁8度，乙巳，木金同躔壁10度。4月癸酉，木水同躔奎4度。闰5月丙子，金水同躔柳初度。11月丁亥，同躔斗15度。12月辛亥，火水同躔危1度。28年2月乙未，土火同躔奎5度。3月丁卯，木火同躔胃4度，甲戌，土水同躔奎9度，壬午，土木火水聚于大梁，丙戌，木水同躔胃9度。4月甲午，火水同躔毕1度，甲辰，土木金聚于大梁旬余。6月乙未，火金水聚于鹑首旬有8日，丁酉，聚于井旬有9日。7月己未，聚于鹑火旬余，丙寅，聚于柳。9月丙子，金水同躔亢3度。29年2月壬寅，土金同躔娄5度。3月丙子，土水同躔娄8度，丁丑，木金同躔毕11度。4月丁亥，木金水聚于实沈，癸卯，木水同躔参1度。5月甲子，同躔参5度。6月PG812 丁酉，同躔井2度。30年正月丙子，金水同躔牛2度。闰2月己未，土火同躔胃6度，戊辰，土火水聚于大梁。3月壬午，土水同躔胃8度。4月丁未，土金同躔胃12度，甲寅，土金水聚于昴，金水同躔昴8度，丙寅，土水同躔昴2度。5月壬辰，木火金水聚于鹑首，甲午，聚于井，火金同躔井20度，己亥，木金同躔井26度。6月己酉，木火金水聚于鹑火旬余，木火水同躔井29度，丁巳，火金水聚于柳，丙寅，金水同躔星7度。7月丁酉，同躔轸2度。31年2月甲寅，同躔壁2度。5月庚辰，土水同躔毕6度。8月甲寅，木金水聚于鹑尾旬有7日，丁巳，聚于张，癸亥，木金同躔张7度。11月甲午，金水同躔箕5度。32年2月丁未，火金水聚于降娄旬余。3月戊子，土火同躔毕11度，辛卯，土火金聚于实沈旬有8日。4月丁未，土金同躔毕13度。5月甲申，土水同躔参2度。6月癸卯，火金水聚于鹑火。7月癸亥朔，木金水聚于鹑尾旬余，癸未，木火水聚于鹑尾。8月乙丑，聚于翼三浃旬，庚午，聚于寿星旬有6日，庚辰，木火同躔翼15度，庚寅，金水同躔亢4度。9月庚子，木火金聚于寿星旬有6日，庚戌，火金同躔角5度。11月戊申，火金水聚于析木。33年5月戊子朔，土水同躔井4度，甲寅，土金同躔井7度。6月丁丑，金水同躔柳初度。8月丁卯，木金水聚于寿星旬有6日，己卯，聚于角，癸未，同躔角8度。9月丙戌朔，聚于大火旬有8日。癸丑，金水同躔心2度。34年4月辛酉，土火同躔井12度。乙亥，金水同躔毕12度。5月壬午朔，土火水聚于鹑首，甲申，聚于井。甲午，土水同躔井16度。6月乙丑，同躔井15度。7月乙酉，PG 813，同躔井22度。戊子，土金水聚于鹑首，庚寅，聚于井。8月丙辰，土金同躔井26度。乙丑，火水同躔翼11度。9月丁未，木火水聚于大火旬余。10月癸亥，火水同躔亢9度。癸酉，火金水聚于大火旬有7日。11月丁酉，木火金水聚于析木旬余。戊戌，木火水聚于心。壬寅，木火金聚于心，乙巳，同躔心5度。12月戊午，聚于尾。35年2月辛亥，金水同躔危3度。5月丙戌，土金水聚于鹑首，戊子，聚于井两旬余。闰5月癸丑，土金同躔井30度。6月壬辰，土水同躔柳初度。11月乙巳，木金水聚于星纪，己未，聚于斗，金水同躔斗16度。12月辛巳，木金同躔斗5度。36年正月乙巳，同躔斗10度。6月丙申，土水同躔柳12度。8月壬午，火水同躔轸10度。庚寅，火金水聚于寿星。丙申，金水同躔轸初度。9月丁卯，火金水聚于大火三浃旬。10月壬申，火金同躔氐10度。丙子，火金水聚于氐，丙戌，聚于析木旬有6日。庚寅，火金同躔心1度。11月庚子，火金水聚于尾。壬寅，木金水聚于星纪。癸卯，金水同躔箕3度。戊申，木金水聚于斗，丙寅，聚于元枵两旬余。12月丁卯朔，聚于牛。乙未，火水同躔斗17度。37年正月己酉，木火水聚于元枵两旬余，丁巳，聚于女。6月壬午，土金水聚于鹑火。7月丙申，聚于星。丁酉，金水同躔星2度。己亥，土水同躔星6度。9月甲辰，土金水聚于鹑尾。丙辰，土金同躔张8度。38年2月丙子，木水同躔危16度。己卯，木金水聚于娵訾。3月丙申，木金同躔室初度。闰3月壬申，金水同躔娄4度。5月丁丑，同躔井23度。6月乙巳，土金水聚于鹑尾两旬余。戊申，土水同躔张10度。丁巳，土金同躔张11 PG 814 度。7月辛酉，土水同躔张12度。8月辛丑，火金同躔亢6度。9月庚辰，火金水聚于析木。10月丙戌朔，火水同躔心4度。11月丙辰朔，同躔箕4度。39年正月戊午，同躔女11度，丙寅，木金同躔壁4度。2月乙酉，木金水聚于壁，丁未，火金同躔室8度，壬辰，木水同躔壁10度。3月乙卯，同躔奎2度，壬申，木火金水聚于降娄旬有6日，辛巳，木火水聚于奎。4月戊子，聚于大梁旬有7日，壬辰，聚于娄，庚戌，木火金聚于大梁两旬。5月丁巳，木金同躔娄5度。6月丁酉，火金同躔毕14度。8月丙申，土金水聚于鹑尾，癸卯，土水同躔翼9度。11月乙卯，金水同躔房3度。40年正月癸亥，同躔危3度。2月庚寅，同躔壁1度。4月壬寅，木水同躔昴3度。6月丁酉，土木同躔翼13度。7月丁巳，土火金聚于寿星两旬。9月丙午朔，土水同躔轸3度，辛酉，金水同躔亢5度。41年正月丙戌，火水同躔危19度。3月戊子，同躔娄6度，戊戌，火金水聚于大梁。4月乙卯，木水同躔参6度，癸亥，木火金聚于实沈，丁卯，火金同躔毕8度。5月癸巳，木金同躔井4度，丙申，金水同躔井8度。6月癸卯，木火金水聚于鹑首，丁未，聚于井。7月己丑，金水同躔张12度。8月庚子朔，土金水聚于寿星旬有5日，庚戌，土水同躔角1度，己未，土金同躔角2度。9月丁亥，金水同躔氐2度。42年4月己酉，同躔毕14度。6月己未，土火同躔角7度。7月丙寅，木水同躔柳初度。10月甲寅，土金水聚于大火。43年正月壬申，金水同躔牛5度。2月丁酉，火水同躔壁初度。3月壬戌，火金水聚于降娄，丁丑，金水同躔奎8，PG 815，度。戊寅，火金水聚于大梁旬有8日，庚辰，聚于娄，乙酉，火水同躔娄11度，庚寅，火金水聚于胃。4月癸巳，火金同躔胃4度，庚戌，火金水聚于实沈旬有7日，乙卯，金水同躔毕9度，戊午，火金水聚于毕。5月癸亥，火水同躔毕3度。6月丁未，同躔井6度。闰6月乙亥，木金水聚于鹑尾，丙子，木水同躔张初度。8月己未，土金同躔氐初度，丁卯，木火水聚于鹑尾三浃旬。9月癸丑，土水同躔氐7度。11月癸巳，金水同躔斗16度。44年3月甲辰，土金同躔氐12度。6月乙丑，土火同躔氐8度。8月丁巳，金水同躔张9度，己卯，木金同躔轸1度，辛巳，木金水聚于寿星旬余。9月丁亥，聚于轸，己亥，土金水聚于大火旬有7日，丙午，聚于氐三浃旬，戊申，金水同躔氐3度。10月丙辰，土水同躔氐16度，己未，土金同躔氐17度，乙丑，土金水聚于析木三浃旬。45年2月丙辰，火金水聚于降娄，丙子，聚于大梁。6月乙巳，金水同躔星2度，庚午，火金水聚于鹑火。7月癸巳，火金同躔柳7度，庚子，火金水复聚鹑火旬有7日。8月己酉，火水同躔星初度。10月己未，土水同躔心3度。11月癸巳，木火金聚于大火旬余，戊戌，木金同躔氐6度。12月戊申，土金水聚于析木旬余，己未，聚于尾。46年2月丙辰，土火同躔尾6度。3月辛卯，金水同躔壁1度。5月丁亥，同躔毕10度。6月庚辰，同躔柳12度。8月癸巳，木金水聚于大火。9月庚子朔，木金同躔氐16度。癸丑，土木金水聚于析木旬余，甲寅，木水同躔房1度。11月庚戌，同躔尾1度，土木水聚于尾三浃旬，丁巳，土水同躔尾11度。47年2月丁酉，金水同躔室3度。6月丙寅朔，火水 PG 816，同躔井30度。7月庚申，同躔张3度。9月庚申，土木同躔尾14度。10月壬午，火金水聚于大火。11月丁巳，土木金水聚于星纪旬余，土金水聚于箕，壬戌，木金水聚于斗旬余，木金同躔斗3度。12月甲子，木水同躔斗4度，丁卯，金水同躔斗9度。48年正月壬子，同躔危13度，土木火聚于星纪月余。2月甲子，聚于斗月余，戊辰，土火同躔斗4度。9月乙未，金水同躔亢4度。12月癸亥，土水同躔斗7度。49年正月壬子，木水同躔女8度。2月丁巳朔，土金同躔斗13度，癸亥，木金水聚于元枵旬有6日。5月乙卯朔，金水同躔毕7度。6月甲午，火金水聚于鹑火，丁酉，金水同躔鬼1度。7月丙辰，火水同躔张6度，戊午，火金水聚于鹑尾三浃旬，辛酉，聚于张，乙亥，火金同躔翼初度。8月戊子，火金水聚于寿星旬有8日，戊戌，金水同躔轸11度，丙午，火水同躔轸4度。9月庚辰，同躔亢2度。10月辛亥，土金水聚于星纪。11月癸丑，土金同躔斗15度，丁巳，土金水聚于斗，丁卯，土水同躔斗16度。12月辛丑，土火水聚于星纪旬有6日。癸卯，土水同躔斗21度，庚戌，土火水聚于斗。50年正月丁巳，土水同躔斗22度。12月癸巳，金水同躔斗4度。51年正月乙卯，土金同躔女初度，戊午，土金水聚于元枵旬余，乙丑，土水同躔女1度。2月乙酉，金水同躔危15度，乙未，木金水聚于降娄旬有5日。3月丙午，木水同躔奎3度，丁巳，木金同躔奎6度，癸酉，金水同躔胃2度。4月甲戌朔，木金水聚于大梁三浃旬，辛卯，木水同躔娄3度。6月戊子，火金水聚于鹑火。7月丙午，聚于鹑尾旬有8日。PG 817。戊申，聚于张，庚申，火水同躔张14度。11月乙未，火金水聚于星纪两旬余，戊午，火水同躔尾11度。12月庚子朔，火金同躔斗初度，壬寅，火金水聚于斗，金水同躔斗初度，乙巳，火水同躔斗4度，戊申，火金水复聚斗三浃旬，戊辰，土火水聚于元枵，土水同躔女11度。52年正月丙戌，土火金聚于元枵两旬余。2月戊申，聚于虚，壬子，土金同躔虚4度。3月丙戌，火金水聚于降娄旬余。4月戊午，木水同躔毕初度。7月己卯，金水同躔柳10度。8月辛亥，同躔翼6度。10月乙卯，同躔尾5度。53年正月庚午，土金水聚于娵訾，辛未，土水同躔危3度。3月庚寅，木金同躔参4度。5月庚午，木水同躔井2度，乙酉，火金水聚于鹑火。7月己卯，金水同躔柳2度。9月乙亥，火水同躔氐初度。10月壬寅，同躔房2度。12月乙巳，同躔斗12度。54年正月乙亥，土水同躔危10度。2月壬寅，土火金水聚于娵訾两旬余，癸卯，聚于危旬有7日，乙巳，土水同躔危14度，庚戌，火金水同躔危10度，乙卯，土金同躔危15度，丁巳，土火同躔危15度。3月丁卯，土水同躔危16度。辛未，火金水聚于室，丙子，聚于降娄旬余。4月戊戌，金水同躔娄7度。5月壬午，木金水聚于井。闰5月戊戌，金水同躔井20度。6月辛巳，木水同躔柳6度。11月戊子，木火同躔星7度。12月丁巳，同躔星5度，戊辰，土金水聚于娵訾。55年2月丙辰，复聚旬有8日，庚申，土金同躔室。庚午，土金水聚于室，金水同躔室1度，甲戌，土水同躔室8度。3月癸卯，土金同躔室11度。7月壬辰，木水同躔张6度。10月己巳，金水同躔氐14度。11月乙未，火金水聚于星纪三浃旬，壬寅，聚于斗。12月己未，聚于元枵两旬余。PG 818。丙寅，聚于女，癸酉，同躔女9度。56年2月壬子，土金同躔壁初度，乙丑，土火金聚于降娄，壬申，土火水聚于降娄旬有5日。3月丙子，聚于壁，丁丑，同躔壁3度。7月壬子，木金水聚于寿星旬有6日，辛巳，木金同躔翼8度。8月乙巳，木水同躔翼13度，庚午，同躔轸2度。9月丙戌，木金水复聚寿星两旬余。10月甲辰，聚于轸。57年3月庚辰，土水同躔奎1度。4月丁巳，土金同躔奎5度。闰4月甲戌，金水同躔胃1度。5月丙午，同躔参2度。6月癸未，木火同躔角3度。7月戊午，金水同躔翼2度。8月甲午，木金同躔亢5度。9月戊申，木金水聚于大火。10月甲申，火金水聚于星纪旬余；庚寅，聚于斗旬余。58年正月乙卯，土火金聚于降娄；丙辰，土金同躔奎9度。2月甲申，土金水聚于大梁；丁亥，土水同躔娄1度。3月甲午朔，土火水聚于大梁旬有9日；丁酉，聚于娄旬有6日；辛丑，土火同躔娄3度；乙巳，火水同躔娄6度；戊申，土水同躔娄4度。4月戊寅，同躔娄8度；乙酉，火金同躔毕初度；庚寅，火金水聚于实沈；辛卯，金水同躔昴6度。5月己亥，火水同躔毕10度。8月辛酉朔，火金水聚于鹑火；辛巳，火金同躔柳14度。10月戊辰，木水同躔心2度。11月辛丑，木金水聚于析木两旬余；壬子，木水同躔尾4度；癸丑，木金水聚于尾旬余；丙辰，金水同躔尾4度。59年正月己丑朔，同躔斗21度。3月壬辰，同躔壁13度；丙辰，土金同躔胃3度。4月癸未，土水同躔胃7度。9月戊戌，木火金聚于析木；癸卯，火金同躔尾14度。10月戊辰，木火金聚于星纪旬有7日；壬申，木金同躔箕4度。12月壬戌，同躔斗6度；己巳，木金水聚于星纪；庚辰，木 PG 819。水同躔斗10度。60年2月戊辰，木金同躔斗21度。3月戊辰，土火同躔昴4度。4月乙酉，土火水聚于实沈旬有6日；丁亥，土水同躔昴6度；乙未，火水同躔毕13度。6月癸未，火金水聚于鹑首旬余；甲申，聚于井旬有8日；己丑，火水同躔井22度；癸卯，金水同躔井24度；丙午，火金水聚于鹑火两旬。7月癸丑，聚于柳旬余。9月丙子，金水同躔氐10度。12月癸未，木金水聚于元枵三浃旬；癸巳，木水同躔女7度。PG 820。卷第37，志第12。天文12。日食，月五星凌犯掩距，太白昼见，日变月变。日食。三统、四分，皆有推月食术，而无推日食术。由日食或见或否，或浅或深，随地而变，不详其数，立术綦难。故自古以为尤异，每食，史册必书。后人推日食之术密矣，犹必书者，从其朔也。其见于本纪，无食分及所次宿，备以入志，言推步者考焉。顺治元年8月丙辰朔午时，日食2分太，次于张。5年5月乙丑朔卯时，日食9分强，次于觜觿。7年10月辛巳朔巳时，日食7分太，次于亢。14年5月癸卯朔寅时，日食6分半强，次于觜觿。15年5月丁酉朔辰时，日食4分少，次于毕。康熙3年12月戊午朔申时，日食9分弱，次于南斗。5年6月庚戌朔申时，日食9分太强，次于东井。8年4月癸亥朔未时，日食5分半，次于胃。10年8月己卯朔申时，日食2分，次于翼。20年8月辛巳朔辰时，日食3分太强，次于翼。24年11月丁巳朔申时，日食2分少强，次于心。27年4月癸卯朔辰时，日食9分太强，次于胃。29年8月己未朔卯时，日食2分太，次于翼。30年2月丁巳朔午时，日食3分少强，次于危。31年正月辛亥朔午时，日食5分少 PG 821 强，次于危。34年11月己未朔申时，日食8分半强，次于尾。36年闰3月辛巳朔辰时，日食既，次于娄。43年11月丁酉朔午时，日食4分半强，次于心。45年4月戊子朔酉时，日食6分半弱，次于胃。47年8月甲辰朔申时，日食5分少强，次于翼。48年8月己亥朔卯时，日食5分弱，次于翼。51年6月癸丑朔寅时，日食5分太弱，次于东井。54年4月丙寅朔酉时，日食6分少弱，次于胃。58年正月甲戌朔申时，日食7分，次于危。59年7月丙寅朔巳时，日食7分，次于柳。60年闰6月庚申朔酉时，日食4分，次于东井。雍正8年6月戊戌朔巳时，日食9分，次于东井。9年12月庚寅朔卯时，日食8分太，次于南斗。13年9月丁酉朔辰时，日食8分少强，次于角。乾隆7年5月己未朔辰时，日食7分强，次于毕。10年3月癸酉朔巳时，日食1分少弱，次于东壁。11年3月丁卯朔午时，日食7分弱，次于营室。12年7月己丑朔申时，日食2分少强，次于柳。16年5月丁酉朔辰时，日食4分太弱，次于昴。23年12月癸丑朔申时，日食8分太强，次于南斗。25年5月甲辰朔酉时，日食9分太弱，次于参。27年9月庚申朔酉时，日食5分太弱，次于角。28年9月乙卯朔辰时，日食7分，次于轸。34年5月壬午朔酉时，日食3分半强，次于毕。35年5月丁丑朔辰时，日食4分弱，次于昴。38年3月庚寅朔未时，日食4分少弱，次于营室。39年8月壬午朔辰时，日食3分太强，次于张。40年8月丙子朔午时，日食4分半强，次于七星。12月甲辰朔巳时，日食1分太强，次于南斗。49年7月甲寅朔卯时，日食2分弱，次于柳。50年7月戊申朔辰时，日食4分少强，PG822，次于柳。51年正月丙午朔巳时，日食7分少弱，次于婺女。53年5月壬戌朔酉时，日食3分半弱，次于毕。54年10月癸丑朔巳时，日食5分太弱，次于氐。60年正月甲申朔卯时，日食9分弱，次于南斗。月五星凌犯掩距。天官书言相凌为，又云7寸以内必之，谓纬度相迫如交食也。今法，两星相距3分以内为凌，月与星相距17分以内为凌，俱以相距1度以内为犯，相袭为掩。钦天监每年预推月五星入此限者，缮册进呈，本名凌犯书。雍正初年，改名相距书。既凭占候，即课推步，各循本称，并志所在之宿。顺治元年7月庚寅，荧惑犯岁星于昴。3年11月辛酉，月犯岁星于柳。4年2月壬午，掩岁星于觜。6年6月癸巳，荧惑犯岁星于翼。7年5月甲子，月犯岁星于亢。10年10月庚午，荧惑犯岁星于女。11月己亥，太白犯岁星于女。12月甲申，荧惑犯岁星于壁。17年5月壬申，荧惑犯太白于柳。10月甲午，太白犯岁星于轸。康熙4年6月丁卯，月犯填星于箕。8年12月丁卯，太白犯填星于虚。12年3月甲戌，月犯太白于毕。13年6月戊申，荧惑犯填星于奎。18年5月己未，月犯岁星于娄。21年8月丙申，荧惑犯填星于柳。9月己巳，岁星掩填星于柳。30年6月戊寅，荧惑犯岁星于娄。31年5月丁卯，太白犯荧惑于星。33年11月癸未，犯填星于斗。38年12月丁丑，犯填星于危。40年2月庚申，犯岁星于虚。55年10月戊戌，犯填星于轸。57年9月丙申，辰星犯填星于亢。雍正2年12月丙申，太白距填星于斗。3年2月壬申，距岁星于危。9年10月癸丑，荧惑距岁星于翼。12年正月甲申，距岁星于心。PG823。乾隆元年3月乙巳，距岁星于女；壬戌，月距太白于奎。5月己亥，太白距填星于昴。8月戊辰，辰星距太白于翼。12月乙丑，太白距岁星于女；丁亥，辰星距岁星于虚。2年正月癸巳，月距太白于室。2月乙酉，辰星距岁星于危。5月己丑，距太白于觜。8月癸亥，距荧惑于张。闰9月乙丑，月距岁星于危。10月癸巳，如之。3年2月壬辰，太白距岁星于壁。辛丑，辰星距岁星于壁。3月乙卯，距太白于娄。4月乙未，太白距辰星于觜。5月丙寅，荧惑距岁星于奎。丁丑，辰星距填星于井。7月壬子，月距辰星于张。4年5月庚申，太白距岁星于胃。6月壬午，辰星距填星于井。7月乙巳朔，太白距填星于井。丁未，月距辰星于虚。壬戌，辰星距荧惑于翼。10月癸未，太白距荧惑于氐。乙酉，辰星距荧惑于氐。癸巳，月距填星于井。丙戌，辰星距太白于氐。11月庚申，月距填星于井。12月戊子，5年正月乙卯，4月丁丑，如之。5月丙寅，辰星距岁星于觜。6月壬申，月距填星于井。闰6月甲子，距岁星于井。7月壬辰，距荧惑于井。8月壬寅，荧惑距岁星于井。庚申，月掩岁星于井，距荧惑于井。9月戊子，复距。10月甲寅，距岁星于井。丙辰，距荧惑于鬼。11月辛巳，距岁星于井。甲午，距太白于尾。12月戊申，距岁星于觜。6年正月乙亥，如之。3月庚午，掩岁星于井。壬申，距荧惑于井。5月甲子朔，辰星距太白于觜。丁亥，太白距岁星于井。己丑，辰星距填星于柳。6月甲辰，太白距填星于柳。8月辛亥，距荧惑于亢。9月壬午，辰星距荧惑于氐。10月丙申，月距太白于箕。壬子，荧惑距辰星于尾。11月癸亥，月距荧惑于尾。12月甲寅，辰星距荧惑于牛。7年5月乙酉，月距荧惑于昴。8月乙丑，辰星距岁星、填 Pg 824。星于星，岁星距填星于星。庚戌，太白距填星于星。壬子，距岁星于星。10月乙卯，距辰星于氐。12月癸卯，月距荧惑于张。乙巳，辰星距太白于斗。8年正月庚午，月距荧惑于星。4月戊申，荧惑距填星于星。闰4月壬戌，距岁星于张。5月丙午，太白距填星于张。6月甲寅，距岁星于张。7月癸巳，辰星距填星于张。庚子，距岁星于翼。8月乙卯，月距荧惑于氐。11月辛丑，距岁星于轸。12月壬子，辰星距荧惑于女。己巳，月距岁星于轸。9年2月辛酉，距填星于张。癸亥，掩岁星于轸。3月甲申，辰星距荧惑于奎。庚寅，月距岁星于翼。4月戊午，如之。6月乙亥，辰星距太白于柳。7月戊寅，月距填星于张。丙申，辰星距填星于张。8月戊申，月距岁星于轸，太白距填星于翼。壬申，距岁星于角。10月庚戌，辰星距岁星于角。戊辰，月距荧惑于张。己巳，距填星于翼。11月辛丑，荧惑距填星于翼。10年2月丁未，月距太白于娄。3月甲戌，荧惑距填星于翼。4月壬子，月距荧惑于翼。5月戊戌，辰星距太白于毕。癸巳，距填星于轸。10月壬子，太白距填星于轸。甲子，辰星距岁星于氐。11月甲午，太白距岁星于房。11年2月己亥，月距荧惑于室。癸亥，辰星距太白于室。3月壬午，距荧惑于奎。闰3月癸卯，太白距荧惑于娄。5月乙巳，辰星距荧惑于觜。6月戊辰，月距太白于星。7月壬戌，距荧惑于柳。8月庚寅，距荧惑于张。9月庚子，辰星距填星于轸。12月癸亥，荧惑距填星于角。12年7月辛卯，月距辰星于张。10月庚寅，辰星距太白于翼。11月辛卯，月距荧惑于女。甲午，太白距辰星于尾。12月丁巳朔，距岁星于斗。戊午，月距太白于斗。13年正月己丑，辰星距岁星于牛。癸丑，月距岁星于女。PG 825。2月辛未，太白距荧惑于奎。5月壬寅，辰星距荧惑于觜。6月乙卯，月距辰星于井。8月壬辰，距岁星于女。9月己卯，太白距荧惑于轸。10月庚戌，距填星于氐。12月癸卯，辰星距岁星于危。14年2月甲申，太白距岁星于危。3月戊辰，月距荧惑于斗。乙亥，辰星距太白于胃。6月乙巳，月距辰星于井。10月己卯，距太白于箕。癸卯，辰星距填星于氐。11月己巳，荧惑距岁星于室。15年正月癸酉，月距辰星于危。3月丁巳，辰星距岁星于壁。4月乙亥，月距荧惑于毕。庚子，太白距岁星于奎。5月壬寅朔，辰星距荧惑于井。己未，荧惑距辰星于井。7月己未，辰星距荧惑于星。9月己未，太白距荧惑于翼。10月戊寅，距辰星于角。11月戊申，辰星距太白、填星于心。16年正月癸亥，月距荧惑于尾。3月癸丑，太白距岁星于娄。4月己巳，月距太白于昴。闰5月壬辰，距岁星于昴。7月丁亥，距岁星于毕。8月丁酉，距辰星于角。9月壬辰，距太白于角。10月乙未，距填星于尾。戊申，距岁星于毕。11月丙子，距岁星于昴。庚寅，距填星于尾。12月己未，距太白于箕。17年正月庚午，距岁星于昴。2月戊戌，距岁星于毕。4月庚申，距太白于昴。5月甲戌，距填星于尾。辛巳，太白距岁星于觜。壬午，辰星距岁星于觜。癸未，距太白于觜。6月辛丑，月距填星于尾。甲寅，辰星距荧惑于星。7月丁亥，太白距荧惑于张。8月庚寅，月距辰星于翼。10月乙卯，距荧惑于氐。18年5月辛未，辰星距太白于毕。11月甲戌，填星距辰星于斗。12月丙午，太白距填星于斗。PG 826。19年正月壬子，辰星距填星于斗。5月己丑，荧惑距岁星于柳。乙巳，太白距岁星于柳。丁未，辰星距岁星于柳。6月丙辰，太白距荧惑于张。7月甲辰，辰星距岁星于张。20年正月丁丑，荧惑距填星于斗。辛丑，月距太白于牛。3月辛巳，太白距荧惑于危。庚子，月距荧惑于室。7月庚寅，辰星距太白于柳。9月己亥，月距岁星于轸。21年正月己丑，如之。8月辛酉，荧惑距岁星于角。11月壬戌，辰星距填星于女。22年正月乙巳，太白距填星于女。辛酉，月距辰星于虚。3月乙卯，距填星于虚。6月丁丑，距填星于女。9月戊戌，如之。11月壬寅，太白距填星于女。24年12月乙未，月距荧惑于翼。25年正月辛酉，如之。甲戌，太白距岁星于女。2月乙巳，距填星于室。3月甲戌，距辰星于奎。4月癸巳，辰星距太白于胃。11月辛亥，太白距荧惑于斗。12月戊寅，距岁星于虚。己亥，荧惑掩岁星于危。26年正月庚午，辰星距荧惑于室。10月癸巳，月距太白于亢。27年5月戊午，辰星距太白于井。己未，月距岁星于娄。7月丁卯，距荧惑于氐。10月辛丑，距填星于壁。12月丁酉，距岁星于娄。28年4月丁未，太白距填星于娄。5月壬申，距岁星于昴。6月甲寅，辰星距荧惑于井。7月丁卯，太白距荧惑于柳。30年2月庚寅，辰星距太白于虚。8月己巳，月距岁星于柳。10月甲子、31年3月己卯，如之。6月辛亥，太白距填星于毕。辛酉，辰星距岁星于星。PG 827。32年5月甲子朔，太白距荧惑于井。丙寅，月距荧惑于井。6月丁未，辰星距荧惑于鬼。7月丁卯，太白距岁星于翼。8月乙丑，月距太白于亢。33年9月丙午，距填星于井。34年7月丁未，距太白于井。11月乙未，辰星距岁星于心。乙巳，太白距岁星于心，荧惑距岁星于心。丁未，月距荧惑于心。35年2月庚午，距岁星于尾。4月丁卯，辰星距太白于毕。5月辛卯，月距岁星于尾。丙申，太白距辰星于井。闰5月戊午，月距岁星于尾。6月丙戌、8月庚辰，如之。36年4月丙申，荧惑距填星于柳。7月己未，太白距填星于柳。癸亥，辰星距荧惑于翼。11月丙寅，距岁星于牛。12月戊辰，太白距岁星于牛。37年正月己未，辰星距荧惑于女。辛酉，距岁星于女。甲子，荧惑距岁星于女。2月己巳，月距太白于壁。8月乙丑，距辰星于翼。庚寅，距太白于柳。38年5月己巳，荧惑距填星于张。庚辰，月距岁星于壁。8月戊戌，辰星距填星于张。9月戊辰，月距岁星于室。10月乙未、12月庚寅，如之。39年正月戊午，距岁星于壁。9月壬戌，太白距填星于翼。10月丙午，月距填星于翼。12月辛丑，距填星于轸。40年正月戊辰，如之。3月乙丑，太白距岁星于胃。4月己丑，月距填星于翼。12月丁巳，辰星距荧惑于虚。41年6月壬戌，荧惑距岁星于井。42年5月戊辰，月距岁星于井。8月甲寅，太白距岁星于柳。10月戊申，辰星距填星于亢。11月癸亥朔，太白距填星于亢。辛卯，月距太白于尾。12月甲午，距辰星于斗。Pg 828。43年3月丁丑，距填星于氐。4月乙巳，如之。6月辛卯，距太白于氐。丙辰，太白距岁星于星。闰6月丙寅，月距填星于亢。8月辛酉，距填星于氐。9月庚子，荧惑距岁星于张。10月甲申，月距填星于氐。12月戊寅，距荧惑于氐。44年2月庚申，荧惑距填星于氐。甲戌，月距荧惑于氐。3月辛丑，如之。4月壬午，距太白于胃。9月戊子，辰星距岁星于轸。11月癸巳，距太白于斗。45年正月己亥，月掩岁星于角。2月壬戌，太白距荧惑于娄。3月癸巳，月距岁星于角。5月癸卯，辰星距荧惑于井。7月壬午，月距岁星于角。9月己亥，辰星距岁星于亢。10月庚午，太白距荧惑于轸。壬申，月距荧惑、太白于轸。12月辛酉，太白距填星于尾。壬申，荧惑距岁星于氐。46年7月辛亥，月距荧惑于斗。47年5月辛丑，辰星距荧惑于井。9月戊申，荧惑距太白于翼。10月丁卯，岁星距填星于箕。丙子，辰星距太白于氐。48年3月乙未，荧惑距岁星于斗。6月甲子，月距太白于柳。12月戊寅，辰星距岁星于女。49年2月丙子，距岁星于虚。3月丙戌朔，太白距岁星于虚。5月甲戌，月距岁星于危。8月乙未，距岁星于虚。12月庚寅，太白距岁星于危。50年2月癸未，荧惑距填星于牛。壬辰，辰星距岁星于室。3月癸丑，月距太白于毕。5月甲寅，荧惑距岁星于壁。戊午，辰星距太白于昴。10月癸未，月距填星于斗。12月戊寅，距填星于牛。51年3月庚戌，距荧惑于参。7月丙午，太白距荧惑于张。9月乙亥，月距太白于尾。丁丑，辰星距荧惑于亢。Pg 829。52年2月庚子，荧惑距填星于虚。3月丁丑，太白距荧惑于室。5月乙酉，距岁星于毕。7月丙戌，荧惑距岁星于参。庚寅，月距荧惑于参。10月辛亥，距岁星于参。11月己卯，距岁星于毕。12月辛亥，太白距填星于虚。54年闰5月庚戌，距岁星于鬼。55年3月癸卯，荧惑距岁星于柳。8月壬子，月距荧惑于亢。甲戌，太白距岁星于张。9月戊戌，辰星距太白于轸。11月壬寅，距荧惑于斗。56年10月壬寅朔，距岁星于轸。己巳，月距太白于角。辛未，太白距岁星于角。11月丁酉，月距岁星于角。戊戌，距太白于氐。57年正月辛卯，距岁星于亢。2月己未，距岁星于角。3月丁酉，距太白于室。5月丙午，距荧惑于翼。10月丁丑，距填星于奎。11月癸卯，太白距荧惑于牛。甲辰，月距填星于奎。58年正月丙申，距荧惑于危。2月甲戌，辰星距荧惑于壁。9月戊午，月距太白于翼。10月乙酉，距荧惑于翼。11月丙辰，太白距岁星于尾。60年正月辛亥，月距岁星于斗。5月壬戌，太白距填星于毕。7月乙卯，辰星距太白、荧惑于柳，太白距荧惑于柳。壬戌，月距岁星于斗。12月庚辰，太白距岁星于女。太白昼见。太白见于午位者，康熙元年4月庚午，4年6月甲戌，俱不著时。7年6月癸酉至丁丑，俱未时。9年5月戊午、乙丑，10年6月甲午，12年6月庚申，13年11月丁卯，15年5月甲申，俱不著时。9月丙戌，巳时。16年12月辛酉，不著时。17年5月庚申，巳时。乾隆8年7月庚寅、壬辰，俱未正三刻。10年7月丙子、丁丑，俱辰时。13年8 PG830 月丙午至辛亥，9月癸丑、丙辰、丁巳、己未、辛酉、壬戌、丙寅至辛未、甲戌、己卯，10月丙戌，俱巳时。14年12月丙子、丁丑、己卯、辛巳、丙戌至己丑、辛卯、乙未、戊戌、壬寅、癸卯，15年正月己酉，俱未时。4月庚子，5月壬寅、乙巳、丁未、己酉、壬子、癸丑、丁巳至己未，6月乙亥至丁丑，18年6月辛亥，俱巳时。24年闰6月丁亥、戊子、壬辰，29年6月甲申，俱未时。10月庚辰、甲申、辛卯，俱巳时。30年11月癸酉、庚辰至甲申、丙戌、己丑、癸巳、乙未至戊戌、庚子、辛丑，12月乙卯、丁巳、辛酉、戊辰，31年正月丙子，俱申时。32年闰7月癸卯、丙午、丁未、庚戌、壬子至乙卯，俱未时。丁巳，申时。戊午、庚申，8月壬戌朔，俱未时。10月戊辰至庚辰、壬午至甲申，俱巳时。丁亥至庚寅，俱辰时。11月辛卯朔、壬辰，俱巳时。癸巳、丁酉、己亥，俱辰时。54年12月戊午、己未、癸亥、丙寅，俱未时。太白见于巳位者，顺治11年5月辛亥，与日争明。17年9月庚辰，康熙4年3月辛卯，俱不著时。7年6月癸酉至丁丑，俱午时。12年6月辛酉，18年11月丙辰，俱不著时。乾隆8年10月辛酉、甲子、丙子至11月壬午、乙酉，十三年8月乙未，9月壬申、丁丑，10月癸未、甲申、丙戌至己丑、壬辰、乙未、丙申、戊戌至辛丑、甲辰、丁未、戊申，十一月辛亥朔、壬子、甲寅、乙卯、丁巳、己未、乙丑、丁卯、癸酉、乙亥，15年5月壬戌，18年6月戊戌，32年10月戊辰至庚辰、壬午至甲申，11月辛卯朔、壬辰，俱辰时。太白见于未位者，顺治9年9月乙未，康熙8年12月丁卯，12年正月丁亥，俱不著时。15年9月丙戌，午时。乾隆元年12月庚午、癸酉、甲戌、己丑，2年正月庚寅朔、壬，PG 831，辰、癸巳、丁巳，2月辛酉、乙丑、庚辰，3年10月甲申至丙戌、戊戌、己亥、乙巳、丙午、戊申，6年10月己未至辛酉，11月甲子、戊辰、庚午至壬申、丙子至戊寅、甲申、丙戌、戊子，12月壬辰、癸巳、丁酉、戊戌、戊申，10年正月辛巳、癸未至丁亥、辛卯至丁酉、壬寅，2月癸卯朔、戊申，俱申时。丙辰，酉时。丁巳、癸亥、己巳、壬申，3月庚辰、癸未，11年10月丙寅、丁卯、己巳、甲戌至丁丑、壬午、乙酉、己丑至辛卯，11月癸巳、甲午、戊戌至辛丑，14年10月乙巳，11月壬子、癸丑、乙卯、丙寅、丁卯、辛未至甲戌，12月丁丑、己卯、辛巳、丙戌至己丑、辛卯、乙未、戊戌、癸卯，30年10月丁巳、戊午、辛酉、丙寅至戊辰，12月癸卯、甲子，俱申时。戊辰，酉时。31年正月癸酉、辛巳、壬午，俱申时。32年闰7月丁巳，酉时。8月甲子，54年12月戊午、己未、癸亥、丙寅、辛未、乙亥，俱申时。太白见于辰位者，乾隆7年6月癸巳、甲午、丁酉、辛丑至癸卯，俱寅卯二时。丁未、戊申、庚戌、壬子、乙卯、丁巳，7月癸亥、戊寅至庚辰、壬午、甲申、乙酉，8月丁亥朔、戊子、庚寅，10年6月丁卯，7月辛巳，13年9月甲寅，15年6月戊寅，55年7月壬辰、庚子、甲辰至戊申，8月丙辰、己巳，俱卯时。太白见于申位者，康熙2年7月丙申，连日如之，不著时。乾隆3年9月丙寅、丁卯，24年6月丙辰、戊午，闰6月乙酉，32年闰7月辛丑，俱酉时。太白见于卯位者，康熙4年6月丙辰，不著时。太白见于酉位者，乾隆8年5月辛卯、壬寅、甲辰至丙午，俱戌初。太白见于辰巳二位者，乾隆2年7月己亥、癸丑，8月，PG 832，甲子、癸酉、乙亥至己卯、癸未至乙酉，9月丁亥至辛卯、乙未、丁酉、庚子、甲辰至丙午，闰9月丙辰朔、辛酉、癸亥，10年7月壬申、戊寅至庚辰、壬午，13年8月戊子、丙申至庚戌，9月乙卯犯丙辰、戊午、辛酉、丙寅至戊辰，15年5月丁未、己酉、壬子、癸丑、戊午、己未，6月丙子、丁丑，俱卯辰二时。太白见于未申二位者，乾隆2年正月丙申至戊戌、癸卯、戊午至2月庚申，丙寅，戊辰，庚午，3年9月戊辰，己巳，辛未，5年5月辛亥，8年7月己丑，庚寅，壬辰，甲午，甲辰至丙午，戊申，己酉，15年正月己酉，32年闰7月壬寅，癸卯，丙午至戊申，庚戌，壬子至乙卯，戊午，庚申，8月壬戌朔，丙寅，丁卯，俱申、酉二时。太白见于巳、未二位者，乾隆10年7月丙子，丁丑，俱卯、巳二时。13年8月辛亥，9月己未，辛未，甲戌，己卯，15年4月庚子，5月乙巳，俱辰、午二时。太白见于卯、辰、巳三位者，乾隆10年6月庚午，15年5月丁巳，18年6月癸巳，甲午，俱寅、卯、辰三时。太白见于辰、巳、未三位者，乾隆13年9月癸丑，丁巳，壬戌，己巳，庚午，15年5月壬寅，6月乙亥，18年6月辛亥，俱卯、辰、午三时。太白昼见不著位者，顺治元年6月庚午，9月己酉，3年正月己未，6年8月甲午，7年12月辛丑，康熙7年9月戊戌，己亥，21年10月乙未至戊戌，23年5月己卯至庚寅，俱不著时。日变月变。崇德7年4月庚戌，二日并出，上大下小，须臾，大日散没。顺治元年2月癸亥，月中有黑子。7年3月己未，日赤如血。11年4月庚申朔，日出时色变赤，戊子，日色变 PG 833白。14年2月乙酉，日赤如血。康熙元年2月丁卯，日赤如血。戊辰，日出色如血，无光。13年6月丙午，月生光一道，色苍白。19年4月己巳，日赤无光。21年6月乙巳戌时，日射青气二道。乾隆8年3月辛巳，日赤无光。29年6月甲申，月见正午。11月壬子，如之。48年6月戊辰，日心中出白圈，向东成围。58年正月壬子，日生赤黄色大半环及大围圈各一。2月戊子，日生赤黄色大半环。PG 834。卷第38，志第13。天文13。虹霓晕珥。虹霓异色者，天聪8年3月丁亥朔，天霁无云，色绿。崇德6年9月己亥，阴气蔽日，色白，自巽至乾。是晚天霁，色黑，自艮兑，形如烟。康熙16年8月庚申，东北，36年6月丁巳，东南，46年2月癸卯，52年8月丙戌，55年7月癸酉，俱东北，俱色白。乾隆38年8月丁未，东方二道，己酉，西南，戊辰，东方二道。31年3月庚寅，东方，5月丁亥，东北，辛卯，东北至东南，甲午，西方，戊戌，东北，6月庚子，东南，壬寅，东北，癸亥，东方，乙丑，东北，丙寅，东南，又东方二道，7月辛未，东南，戊子，东北，8月己酉，西北。36年4月辛巳，东北至东南二道，5月甲辰，东南至东北二道，丁未，庚申，俱东北至东南，壬戌，乙丑，俱东北至东南二道。6月庚午朔，东北，辛未，东南至东北，丙子，东北，乙酉，东南二道，戊戌，7月辛丑，俱东南至东北，甲辰，东北至东南二道，己酉，东北。41年4月丙寅，东北至东南二道，丁卯，东南，5月戊子，西北至东南，丙申，西北，丁酉，东，PG 835，北，6月乙巳，东南，丙辰，东北，丁巳，东南二道，7月辛未，壬申，丁丑，俱东北，甲申，东南，庚寅，东北，8月壬寅，46年3月丙申，俱东方，4月癸丑，东南至东北二道，5月癸未，东北，乙酉，东北至东南二道，己亥，闰5月丙午，俱东北，己酉酉、戌二时，俱东南至东北二道，丙辰，西方，庚申，东北至东南二道，壬戌，东方二道，甲子，东北至东南，丙寅，丁卯申、酉二时，俱东南，戊庚，己巳，俱东北，庚午，东南，6月己亥，东方二道，庚寅，东方，癸巳，东南至东北，7月丁未，东方二道，辛亥，东南二道，丙辰，东南，壬戌卯、未二时，西方，申、酉二时，东北二道，乙丑，丙寅，8月辛未朔，俱东北。51年5月壬戌，东方，戊辰，东南，6月丁丑，东南至东北二道，戊寅酉时，东南二道，戌时，东方，庚辰，庚寅，壬辰，俱东南，癸巳，西南，7月甲辰，东南，闰7月丙戌，东北，己丑，东方。56年5月丙申，东南二道，壬寅，东南，6月癸丑，西南，乙卯，丙辰，俱东南，戊午，东南二道，庚申，东南，丙寅，壬申，俱东南二道，8月壬子，西方二道，戊午，东方二道，俱五色。虹霓多道者，康熙6年5月壬子申时，正东四道，酉时，东北。乾隆元年5月甲午朔，8月乙丑，2年4月乙酉，7月辛丑，俱东方，壬寅，东南，壬子，西北至西南。3年6月庚寅，东南。5年5月丙辰，东方，6月癸巳，闰6月丙午，俱东南。6年3月丙戌，东北至东南，4月戊午，东南，己未，东北至东南，俱二道，6月甲午朔，东北至东南四道，乙未，壬寅，7年5月丁亥，俱东南二道。8年闰4月丁巳，东南至东北四道，5月甲申，6月庚戌，7月癸未，9年5月丁酉，6月癸丑，7月甲午，10年5月庚子，6月丙寅，7月乙亥，丙子，11PG 836，年4月庚寅，7月癸丑，俱东南，己未，东方。12年5月庚戌，丁巳，俱东南，6月己巳，东方，庚午，西北，俱二道，8月丙寅，东南至东北四道，辛未，东方。13年6月丁丑，东南。14年6月甲午，西南，壬寅，东南，7月丙辰，东北，8月庚辰，东方，9月辛亥，东北。15年6月甲戌，乙亥，乙酉，16年4月甲申，6月壬寅，庚申，17年6月己亥，俱东南，8月庚戌未时，东北，酉时，18年4月乙未，俱东方。19年5月戊子，东南，丙午，东方，6月丙辰，东南。20年4月辛未，东方，6月乙巳，东北，辛未，21年5月乙亥，俱东南，7月甲午，西方。22年4月己丑，23年6月癸未，俱东南。24年6月辛未，西南至西北。25年5月甲子、丁卯、戊辰，俱东北至东南。6月壬午，东南。甲申，26年6月丙子，俱东方。7月甲寅，东南。8月甲戌，东南至东北。庚辰，27年4月壬午，俱东南。丁亥，西方。5月丁酉，闰5月庚寅，6月甲辰，俱东南。戊午，西南至西北。庚申，东北至东南。8月庚子，东南至东北。28年5月辛未，6月己亥，俱东南。7月戊寅，东方。29年5月甲戌、乙亥，俱东南。6月壬寅、癸卯，7月己卯，俱东方。30年4月辛酉，东南。5月丁酉，东方。31年6月己亥朔，32年5月壬辰，俱东南。6月己未，东方。7月丁卯、己巳，俱东北。己卯，东南。33年6月辛未，东方。壬申，东北至东南。34年6月庚申，西南至西北。己巳，东北至东南。35年闰5月癸丑，东北。6月丙子，东北至东南。己丑，东南至东北。庚寅，东北至东南。壬辰，7月庚午，37年5月辛亥，俱东南至东北。壬子，东北至东南。6月庚午，东南至东北。乙酉，7月癸卯，俱东北至东南。9月辛酉，东北至东南。39年6月辛卯，东南。40 PG 837 年5月己未，东北至东南。6月乙酉，东南。7月壬午，东方，俱二道。42年8月丁未，东南至东北，四道。43年7月壬辰，东北至东南。44年3月庚子，东方。5月甲申朔，东南。庚子，东方。乙巳，东南。6月甲寅，东方。7月甲申，东南。45年5月辛丑，东北至东南。7月丁丑，西北。庚子，东方。8月壬子申时，东北。酉时，己巳， 47年5月庚申，俱东方。6月乙亥，东南至东北。壬辰，东南。50年5月丁卯，7月丁丑，俱东方。52年6月戊申，东南。7月戊子，东方。壬辰，东南至东北。癸巳，东南。8月丁未，西南至西北。53年4月庚申，5月己巳，俱东南。54年闰5月辛丑，西南。6月戊午、壬戌，俱东南。55年5月庚子，56年3月庚子，俱东北，俱二道。58年6月癸亥，东南至东北，四道。癸酉，7月癸卯，俱东北至东南。59年6月戊辰，东北至东南。7月甲辰，东南。据二道。日生晕者，顺治元年9月癸巳。2年3月戊戌。3年3月丙子。4年3月甲辰，辛酉。5年闰4月壬子。6年正月壬申，4月丙午，8月丁未。8年闰2月乙丑，丁丑，4月戊辰，7月丁亥。9年正月壬午，2月庚午。10年3月癸未，4月己未，5月甲午兼两珥，6月乙卯，闰6月甲子，庚辰，辛卯，7月己亥，癸卯。11年2月壬午，3月丁丑，庚辰，己丑，5月癸卯，7月丙午。12年正月乙未，2月戊午，乙丑，癸未，3月丁亥，乙未，4月癸亥，庚午，丙子，10月戊午。13年2月丙辰兼两珥，4月甲戌，5月甲申，戊戌，10月甲午。15年3月癸亥，4月癸未。16年7月甲子，乙酉，10月丁酉兼两珥。17年正月己卯，3月壬午，4月丙申。康熙元年3月壬辰。3年正月己巳兼两珥，己丑。5年5月乙巳兼抱气。6年5月壬申兼直气。7年11月己未兼两珥。PG 838。12年6月己酉兼抱气，旋生两珥。13年6月戊申兼直气。15年2月辛酉兼两珥、抱气。20年4月戊子兼两珥。乾隆9年2月丙寅。13年4月己巳。28年正月辛酉兼两珥、抱气。29年正月乙亥巳时至酉时，辛巳， 3月乙丑，辛未兼两珥、背气，4月辛卯，壬辰。30年闰2月己酉，辛未，3月己亥，6月癸亥巳时至未时，10月壬戌。31年3月庚寅，丙申，4月甲辰，丙午，辛亥，5月辛巳，甲申，丙戌，壬辰，11月乙酉兼两珥。33年3月壬寅，5月己丑，壬寅，6月乙丑巳、午二时，7月丙申，庚子，癸丑，9月丙戌，12月壬午兼两珥。34年正月甲午，2月丙辰兼两珥，辛酉，壬戌，3月庚寅，壬寅，己酉，4月癸丑朔巳、午二时，戊辰，戊寅巳、未、申三时，5月丙午兼两珥，12月戊寅。35年正月丙戌，2月丙辰，3月戊子兼两珥、背气二道，乙未，癸卯，4月戊申朔，壬子，己未兼两珥，癸亥，甲戌，5月壬午，戊子，辛卯巳时，癸巳兼两珥，乙未，己亥，闰5月丁未，庚戌，辛亥，乙卯，8月壬午，9月丁卯，12月甲申。36年正月丙寅，2月乙未，3月丙辰，甲子兼两珥，乙丑，5月戊申，癸亥，7月丙午，11月乙巳兼两珥。37年2月丙戌未时，癸巳，3月壬寅，戊申，己酉。4月辛未，甲戌，丁丑，甲申，乙酉，癸巳。5月丁酉，丙午，丙辰，戊午。6月戊辰，辛未，甲申，丙戌，丁亥兼抱气。7月乙未午、未二时，丙申。8月戊寅未时，庚寅。9月乙未，戊戌，辛丑。10月甲子，庚寅申时兼两珥、背气、抱气。PG 839。38年正月甲辰兼两珥。2月甲戌，壬午，癸未。3月壬辰兼两珥，戊戌，戊申，乙卯未时，己未。闰3月壬戌，癸亥，辛未，戊寅兼两珥，癸未，乙酉。4月己丑朔。5月壬戌，戊子。6月丙午。7月丙子，壬辰，丙戌。8月壬辰，辛丑。9月丁巳朔，癸亥。12月乙酉朔兼背气，甲辰。39年正月辛酉兼两珥，辛未巳、午二时。2月丙申兼两珥，丁酉，辛丑，辛亥兼两珥。3月壬戌，甲戌，丁丑。4月甲申至丙戌，甲午，辛丑，壬寅，壬子。5月丙辰，壬戌，壬申兼两珥，己卯。6月丙午兼抱气，辛亥。7月壬戌，丁卯。8月乙酉。9月辛酉，乙亥午时，己卯。10月壬午兼两珥，癸巳兼背气，乙未兼两珥，壬寅兼两珥、背气。11月庚申如之。12月庚辰朔兼两珥，壬辰、丙午皆如之。40年2月己卯朔辰时，庚辰，癸未兼两珥，戊子如之，己丑巳、午二时，辛丑兼两珥，乙巳，3月己未皆如之，乙丑至丁卯。4月辛卯，壬辰，丙午。5月辛亥，甲戌。6月甲申，丙申，丁酉兼背气。7月甲子兼两珥，戊辰。8月丁丑，己卯，丙申，甲辰未时兼两珥，乙巳。9月己酉至辛亥，丁卯未、申二时，壬申兼两珥。10月戊子，辛卯，壬寅。11月己卯，甲午。12月辛未。41年正月丁丑，戊寅，己卯兼两珥，乙酉，丙戌，己丑未时，甲午兼背气。2月乙巳申时，戊申，己未，庚申，庚午。3月甲申，丙戌，己丑巳时，甲午，乙未兼两珥，庚子，辛丑。4月壬寅朔，癸卯辰时兼两珥，丙午如之，己酉，癸丑兼两珥、抱气，甲寅至丁巳，己未至辛酉。5月癸未，乙酉，丙戌，庚寅兼抱气，癸巳，乙未，戊戌兼背气。6月庚子，甲辰兼两珥，辛酉如之，丙寅。7月甲戌，己卯，壬午，辛丑，癸卯，丁未，庚戌，丁巳。9月庚辰至壬午。10月辛丑，壬子，PG 840，兼两珥，癸丑，戊午，11月庚午，丙子，丁丑，癸未皆如之，乙酉兼抱气，丙戌兼两珥，丁酉。12月甲辰。42年正月己巳申时兼两珥，庚午如之，壬申，丁丑申时，戊子巳、午二时。2月丁酉朔兼两珥，癸卯，乙巳巳、午二时兼两珥，戊申，丙辰，戊午。3月戊辰，己巳，庚午兼两珥，癸酉如之，甲戌，丁丑申时兼两珥，戊寅、己卯、乙酉皆如之，丁亥，戊子，癸巳兼背气、两珥。4月丙申朔兼两珥，戊戌，甲辰，乙巳，甲寅，辛酉。5月癸酉，丙子未时，丁丑辰时，己丑。7月甲子朔，辛未午时，丁丑，戊子，壬辰。8月壬寅，甲辰，己酉。9月庚午，辛巳兼两珥，己丑，庚寅。10月辛丑兼两珥，12月甲午、甲辰皆如之，戊申兼抱气。43年正月乙丑、甲申，丙戌巳时至申时。2月癸巳巳、午、申三时兼两珥，甲午兼两珥、背气。3月辛酉朔、己丑。4月壬寅、癸卯、己酉。5月甲子，丁卯巳时至酉时，辛巳。6月壬辰、辛丑、乙巳。闰6月癸未。7月己丑巳、午二时，丁酉，庚子兼戴气，丙午、丙辰。8月戊辰。10月己巳、壬申。11月乙巳兼两珥。12月丁卯兼两珥、重背气，辛未兼两珥，己卯如之。44年正月乙未兼背气，丙申、丙午。2月辛未、庚辰。3月丁未。4月丁巳，壬戌兼两珥，戊辰申时兼两珥，己巳、壬申、癸酉，甲戌兼两珥。5月戊子、丁酉、辛亥，壬子辰时兼戴气。7月丁亥、庚寅、辛亥。8月戊午、辛酉、甲戌、辛巳。9月壬午朔、甲午，癸卯兼两珥。10月丙辰，壬戌兼两珥，癸亥、己卯皆如之。11月乙酉、癸巳。12月壬子兼两珥，丙辰兼背气，辛酉、辛未，甲戌兼抱气。45年正月壬辰兼两珥，癸巳兼背气、两珥，甲辰兼两珥，乙巳兼背气。2月癸丑兼两珥，辛酉，戊寅兼两珥，己卯 PG 841 兼两珥、抱气。3月戊戌辰时兼两珥，辛丑、丙午。4月己酉朔、庚申、甲子，庚午巳时至申时，癸酉兼两珥，丁丑巳时至未时。5月壬午，癸未巳时至未时，戊子、戊戌、辛丑、丁未。6月己酉兼两珥，己巳。7月己卯，辛巳巳、午二时。8月丁未朔午时，戊辰。9月癸巳、戊戌，己亥兼两珥。10月庚申如之，甲戌兼两珥、抱气。11月己丑。12月乙巳朔兼两珥，戊申兼背气，庚戌兼两珥，丁巳。46年正月丁丑、戊寅，庚寅兼两珥，庚子。2月壬子未、申二时，甲寅兼戴气、两珥、抱气，戊午，乙丑巳、午二时，己巳，癸酉兼两珥。3月甲戌朔、乙亥、戊寅、乙酉，丙戌午、未二时，戊子，己丑兼两珥，丙申、壬寅。4月乙巳，戊申辰、巳、午三时，辛亥，戊午兼背气，己未、庚申，乙丑兼戴气，辛未、壬申。5月癸酉朔、丙子、戊寅，己卯未时，庚辰至壬午，乙酉、丙戌，戊子兼两珥，癸巳，甲午兼戴气、抱气，乙未、丙申。闰5月甲辰兼两珥，乙巳如之，丁未、戊申、辛亥，癸丑兼背气，甲寅、丙辰、丁巳，戊午兼两珥，辛未如之。6月壬申朔、甲戌、戊寅，甲申至丙戌，辛卯。7月辛丑朔、癸亥。8月癸酉辰时，己丑，庚寅兼抱气。9月辛丑、甲辰、丙午、丁未，庚申兼两珥，辛酉、壬戌，甲子兼两珥。10月辛未，癸酉巳、午、未三时，己卯、庚辰、甲申、丁亥、戊子。11月丙午兼两珥、背气。12月己卯兼抱气。47年正月庚子兼两珥、戴气，壬寅兼两珥，丁未兼两珥、抱气，丙辰兼两珥，壬戌如之，癸亥，乙丑午时至酉时，丙寅兼两珥，丁卯。2月庚午兼两珥，辛未如之，壬申未时，癸酉兼两珥，癸未，甲午兼两珥、背气，乙未兼两珥，丙申如之，丁酉。3月庚子、癸卯，甲辰辰时兼两珥，乙巳、己酉。庚戌巳时至未时，辛酉兼两珥。4月己巳巳时至申时，庚午兼 PG 842 两珥，辛未、乙亥，丙子未时，癸巳兼两珥，己亥如之，辛丑，乙巳兼两珥，己未、乙丑。6月丙寅朔，壬午兼直气、背气、抱气。7月己酉、丙辰、癸亥、甲子。8月癸未辰、巳、未、申四时，癸巳。9月己亥酉时，戊申、壬子。10月癸酉兼抱气、两珥，癸未，戊子兼两珥、抱气。11月丙申己、未、申三时，己亥。12月戊子。48年正月丙申巳、午二时，辛丑、甲辰，己未兼两珥、戴气。2月壬戌朔兼两珥，乙丑、庚午、庚辰、丁亥。3月壬辰朔，乙未，丙午兼两珥，辛亥。4月壬戌、甲子、乙丑，辛未兼两珥、背气，壬申，丙子兼两珥，丙戌如之。5月壬辰、乙未，壬寅兼两珥、抱气、背气。7月甲午、癸丑、丁巳。8月甲戌、壬午、戊子。9月庚子兼两珥、抱气，甲辰兼两珥，乙巳己、午二时，丁巳。10月辛酉、甲申、丁亥。11月辛亥兼两珥。12月己未。49年正月辛卯，癸巳兼两珥、抱气，丙申兼两珥。2月丁巳朔，己未兼两珥，乙亥，戊寅巳、午二时，壬午兼两珥。3月丁亥、戊子、戊戌、壬子、乙卯。闰3月丙辰朔，戊午、甲子、乙丑，癸酉兼两珥，己卯兼两珥、背气，甲申兼两珥。4月壬辰如之，癸巳，丙申未时，庚子、辛丑、乙巳。5月壬戌、甲子、乙丑。6月甲辰、己酉、癸丑。7月己巳、丙子。8月丙申兼两珥，9月丁丑，10月丙午皆如之。11月戊午、辛酉、辛未。12月癸未兼两珥，甲辰如之，乙巳。50年正月壬子午时，壬戌、丙寅、庚午，壬申未时，甲戌兼两珥，丁丑如之，戊寅。2月辛巳朔兼两珥，丙戌兼背气，己亥兼戴气，甲辰午时，戊申兼两珥。3月甲寅、丁巳，壬戌兼两珥，甲子如之，乙丑未时，丙子兼两珥，戊寅。4月丁亥巳时至未时，戊子至庚寅，乙未兼两珥，丙申、甲辰、丙午。PG 843。5月甲寅，戊午兼两珥，己未、甲子、乙丑、戊辰，丁丑辰时。7月戊辰、己巳、丁丑。8月丁亥午时至申时，癸巳、辛丑。9月甲寅、丙辰、戊午，丁卯巳时至未时。10月戊寅兼两珥，己卯如之，庚辰，壬午巳时至申时，壬辰、戊戌，庚子辰、午、未、申四时，壬寅兼两珥。11月戊辰如之。12月辛卯、辛丑、癸卯。51年正月丁未兼抱气，癸丑、壬申。2月丁丑，戊子兼两珥，己丑、庚寅，辛卯兼两珥，癸卯。3月戊申、壬子、甲寅、丁巳、癸亥、己巳、癸酉。4月乙亥兼两珥，丙子至戊寅，庚辰，壬午至甲申，丙戌至戊子，辛卯、乙未、丁酉。5月乙巳至丁未，己酉、癸丑、庚申、癸亥、甲子、丙寅、辛未。6月甲戌、戊戌。7月甲寅、乙卯。闰7月辛巳、壬辰、己亥、庚子。8月己酉。9月丙子。10月壬寅。11月己卯，戊子兼两珥，甲子。12月丁未、己巳。52年正月辛未兼两珥，癸酉，辛巳兼两珥、直气，丙戌、甲午，乙未兼两珥。2月辛丑，甲辰兼两珥，丙午、己酉巳时，壬子、癸丑、乙丑兼两珥，丁卯，3月丁丑，壬午兼两珥，癸未、戊子兼两珥，庚寅如之，癸巳、甲午，4月庚戌、癸丑、甲寅、戊午、己未、甲子，5月丁卯朔、甲戌、丁丑、庚辰至